ᐅᑉᓗᒃᑯᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑲᑎᙵᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒻᓇ ᐅᑉᓗᖓ ᐱᖓᓱᖓᑦ ᐅᑉᓗᒥ ᓇᑦᑎᐊᑦ 10, 2026. ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓂᐊᕐᒥᔭᑉᓯ ᐅᕙᖓ ᐅᓕᑉᐸᐅᖅ Mary Tatty. ᐅᖃᖅᑎᒋᓂᐊᕋᑉᓯᖓ ᐅᑉᓗᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕋᑉᓯᐅᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑕᒡᕙ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. One hand reach-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᓯᓚᑦᑎᐊᕐᔪᐊᖅ, ᐅᑉᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᖃᓄᐃᖁᓇᒋᑦ ᐊᒡᒐᒧᖑ ᑎᒎᑎᑦᑕᒪ ᑖᒃᑯᐊ, ᑭᑐᑦ ᐊᑭᕋᕆᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᑦ, ᑭᑐᓪᓗ ᐆᒃᑐᕋᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᒥᒃ, ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᑎᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔭᖓᑦ. ᐱᖁᔭᖃᖅᑑᖕᒪᑕ ᑕᒡᕙ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᕗᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᔨᖏᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᖄᖏᖅᑕᐅᓂᓗᖕᓂᐊᓕᕐᒥᔪᑦ ᑕᐃᒪ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ 2018 Alberta-ᒥ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑦ ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ Drew Bell ᐊᖑᑎᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ 5 feet 7 inches ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔮ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᖕᓂᐊᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᓂ 2024-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑖᒻᓇ Ali Johnston Alaska-ᒥᐅᑕᖅ 4 feet 8 inches-ᒧᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓ ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ 2016 ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑖᒻᓇ Drew Bell ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ Matt Jacobson Yukon-ᒥᐅᑕᖅ ᐊᔾᔨᒌᑦᑎᐊᓂᒃ ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᐳᑦ ᓇᑦᑎᙳᐊᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᑎᔾᔪᒍ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᕿᒋᐊᖅᑕᖓ 5 feet 6 inches ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓂᑉᑳᒐᐅᓯᒪᔪᑦ ᐃᑦᑕᕐᓂᑕᑦ ᑖᒻᓇᑦᑕᐅᖅ Harry Towtongie one hand reach-ᒧᑦ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᓂ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᓚᐅᕐᓂᒑ ᐊᕿᓚᐅᕐᓂᒐᖓ 5 feet 4.5 inches 1978-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᖃᖓᓂᑕᕐᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᖅᐸᒃᑲ, ᑭᑐᓪᓗ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᑦ ᐃᓛ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᖕᒪᑕ. ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᑕᐅᑦᑎᒃᑰᖅᖢᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᐸᓯ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᖓ. ᑕᖃᐃᖅᓯᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑰᖅᐳᓯ ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑐᒥᒃ ᑕᐅᑐᒃᑎᑕᐅᓚᐅᕋᑉᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖏᑦ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᔭᒥᒃᑖᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑕᖅᖢᑕ ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᕼᐋᑭᖅᑎᖏᑦ ᕼᐋᑭᓪᓚᕆᖕᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᓴᕆᒪᓇᑯᓂ ᐊᕐᓇᖏᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒪᑕ ᑰᕐᓕᒃᑐᓪᓗ ᓵᓚᐅᒐᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓵᓚᒃᓴᖅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᑐᓪᓗ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᑦ ᐊᑏ ᐊᒃᓱᒃᑲᓐᓂᖅ ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᕐᒪᑕ ᒥᐊᓂᕆᔭᐅᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒡᓗ. ᑕᕝᕘᓇᓗ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕋᑉᑎᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᖕᒪᑕ ᓱᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᑲᑎᖅᓱᖅᑐᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᒪᐅᖔᕐᓗᑎᒃ ᐊᖑᑎᑦ ᒫᓃᓐᓂᖅᓴᐅᓗᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᑦ ᐅᑉᓛᓐᓇᖅ ᑐᐸᓚᐅᕐᓂᕐᓕᐊᕐᒥᔪᑦ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓚᐅᕋᒪ ᐅᑉᓛᖓᒍᑦ ᑲᑎᒪᔪᖕᒪᑕ ᑲᑎᒪᓚᐅᕐᓂᕐᓕᐊᕐᒥᔪᑦ ᑭᑐᑦ ᒥᐊᓂᖅᓯᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᓇᓕᐊᖕᓂᒃ ᐱᙳᐊᕐᓂᕐᓂᒃ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᑎᐊᔪᔪᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᔪᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂ Nicole Johnson Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᓇᑭᓗᒃᑖᑦᑎᐊᖅ ᓄᓇᕕᒃ, ᓄᓇᕗᑦ, ᑲᓛᖡᑦ ᓄᓈᓐᓂ, Yukon-ᒥ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐃᓛ ᑕᐃᑲᓂ ᒥᐊᓂᖅᓯᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐱᙳᐊᓕᖅᐸᑕ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐃᓛ ᖁᕕᐊᓇᕐᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓐᓇᐅᔪᑦ ᑐᓵᔪᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᐊᕆᑦᓯ. ᐃᖅᑲᐅᒪᑦᑕᕐᓂᕐᓕᐊᖅᐳᓯ ᓄᓇᒦᑎᔾᔪᓯ ᖃᓪᓗᓈᖃᙱᑎᔾᔪᒍ ᐃᓛ ᖃᓄᖅ ᐱᙳᐊᖃᓚᐅᕐᒪᖔᑉᓯ ᖃᓄᖅ ᑭᐱᙳᐃᔭᖅᑕᓚᐅᕐᒪᖔᑉᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᐊᑐᒐᐅᓂᓗᒃᑐᑦ ᓱᓕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑲᑎᒃᑳᖓᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑦᑎᐊᒥᐊᖅᖢᑎᒃ ᑕᐅᑐᒐᐅᒍᐊᔪᖕᒪᑕ ᐅᕙᖓ ᐊᒡᓛᑦ ᑕᐃᑲᓃᑦᑑᔭᖅᐳᖓ ᐃᓕᑕᖅᓯᑦᑕᖅᖢᖓᓗ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᑕᐃᑲ ᑕᑯᕗᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᓂᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᐅᖃᖅᑎᖓ ᐅᖃᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᐅᑯᐊ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᒪᐅᙵᕆᐊᖃᓕᖅᐳᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓗᑎᒃ. ᓯᕗᓪᓕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᑐᒡᓕᐅᓂᐊᖅᑐᓪᓗᑭᐊᖅ ᐊᑎᖏᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᓪᓗ ᖃᐅᔨᓴᑦᑎᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᐃᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖑᑎᑦ ᑖᒻᓇ ᖁᑦᓯᖕᓂᖓ ᖃᖓ ᓇᒧᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᖅᐸ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᕆᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔫᒐᓗᐊᖅ. ᑕᐃᑲ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓕᖅᐳᑦ ᓇᓃᓪᓚᑦᑖᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᐃᑦᑎᐊᕐᒪᖔᓪᓗ ᐊᑕᐅᓯᐅᙱᓪᓗᓂ ᑕᐅᑐᒃᑎᖃᐅᖅᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐱᓪᓗᐊᕕᔪᔪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᖁᕕᐊᓇᖅᖢᓂ ᐊᒥᓱᑦ ᐆᒃᑐᕐᒪᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓚᐅᖅᐳᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᐊᒥᓱᑦ ᐆᒃᑐᔪᖕᒪᑕ. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑎᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᖕᓂᐊᖅ Drew Bell ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ 2018 ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ South Slave Games-ᑎᔾᔪᒋᑦ. ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓚᐅᒑ 5 feet 7 inches-ᖑᓪᓗᓂ. ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ Alaska-ᒥ 2024. ᐊᕐᓇᓂ ᓯᕗᓪᓕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ Ali Johnston 4 feet 8 inches-ᒥ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᓂ 2016-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ Drew Bell ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ Matt Johnson Yukon-ᒥᐅᑕᖅ ᐊᔾᔨᒌᑦᑎᐊᒥᐊᕐᒥᒃ ᑖᒃᑯᐊ 5 feet 6 inches ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑖᒻᓇ ᐃᑦᑕᕐᓂᑕᓪᓚᕆᒃᑕᐅᖅ Harry Towtongie ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ 5 feet 4.5 inches ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᓐᓂᒑ 1978-ᖑᑎᔾᔪᒍ. ᓴᕆᒪᓇᑯᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓯᒪᓐᓂᕐᒪᑕ ᐳᐃᒍᖅᑕᐅᔭᕆᐊᖃᙱᒻᒪᑕ ᐃᓛ. ᑕᐃᒪ ᐊᑎᖏᓐᓂᒃ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓕᖅᐳᑦ. ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᑕᐅᑦᑎᒃᑰᖅᖢᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ. Let's go-ᓚᕗᖅ, ᐊᑏ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᖅᐳᑦ ᐊᓱᐃᓛ. ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᑦ officials-ᓛᒐᐅᔪᑦ. ᐋᖅᑭᐅᒪᖕᒪᖔᑕ, ᐃᑦᑎᐊᕐᒪᖔᑕ ᐱᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᐃᓐᓇ ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᔪᖅ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᓄᑦ Nicole Johnson ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓪᓚᕆᔪᖕᒪᑦ ᓈᒻᒪᑦᑎᐊᖁᔨᓪᓗᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᕕᓂᐅᓪᓗᓂᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᑦ 40 ᐅᖓᑖᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᑦᑕᓕᖅᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕆᐊᕌᖓᑕ ᓇᓂᑐᐃᓐᓇᖅ ᒫᓐᓇ ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅ ᐊᑐᖅᑕᕗᑦ Whitehorse-ᒥ ᒫᓐᓇ ᐱᙳᐊᕐᒪᑕ. ᑖᕙᓃᓚᐅᖅᓯᒪᐸᓈᖅᑐᖓ 2000-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᓄᓇᕗᑦᑖᖅᑳᑦᑎᐊᓗᑲᐅᖅᑎᔾᔪᑕ ᐊᖅᓴᖅᑐᓂ volleyball-ᖅᑐᓂ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑦ coach-ᓛᒐᐅᔪᒥᒃ ᑐᒡᓕᐊᓄᑦ ᐆᒃᑐᖅᓯᒪᔪᒍᑦ Yukon-ᒧᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᑭᔪᕐᔪᐃᑦ North Alberta-ᒥᐅᑕᐅᓚᐅᙱᑉᐸᑕ ᐃᒻᒪᖄ ᐅᔭᒥᒐᔭᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᑭᑦᑎᐊᒥᐊᕐᒪᑕ. ᐊᐅᓚᔨᕗᖓ ᑕᐃᒪ ᐱᙳᐊᖅᑎᕕᓂᒃᑲᑦᑕᐅᖅ ᑖᕙᓃᓕᖅᑐᑦ ᓄᑕᕋᖏᑦ ᐱᙳᐊᕐᒪᑕ ᕼᐋᑭᖅᑐᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ soccer-ᖅᑐᑦ ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᓇᑭᓗᒃᑖᑦᑎᐊᖅ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᖕᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐱᒋᐊᓕᖅᑐᑦ ᑕᕝᕙ. ᑖᒻᓇ ᐊᓱᐃᓛ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᑕᓕᖓᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ ᐊᔭᑉᐹᕆᐊᙱᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᑎᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᖅᐸᒍ ᐃᑦᑎᐊᕐᓗᓂᓗ ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᓐᓂ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᓕᕆᒃᑐᕐᔪᐃᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᖅᑲ ᓄᖅᑲᖓᓪᓚᕆᒃᑲᑉᑕ ᖃᐅᔨᒪᒋᑦᓯ ᐊᐃ, ᐅᐃᒻᒪᒍᐊᙱᓐᓇᒪ ᑕᒪᐅᓈᖅᑎᔾᔪᖓ ᓈᓚᐅᑎᒃᑯᑦ, TV-ᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᐅᑉᓗᒥ ᐅᖃᖅᑕᐅᔭᕐᓂᐊᒐᒃᑲ. ᑕᐃᒪ ᐅᑉᓗᒥ ᐃᓛ ᒪᕐᕈᐊᑦ ᓇᑦᑎᐊᑦ 10, 2026. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᓇᑦᑎᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒑᑦ. ᑐᙵᓱᑦᑎᐊᕆᑦᓯ ᑏᑐᖅᑕᒫᕐᓗᓯ. ᑕᐅᑑᔭᒻᒫᕐᓗᓯ ᐊᑭᓴᖅᑑᔭᒻᒫᕐᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᕗᑦ ᑕᐃᑲ ᐱᙳᐊᖅᑐᓐᓈᑦ. ᐃᒪᕐᒥᒃ ᐃᒥᐅᔭᖅᑕᒻᒫᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖓ ᐸᓂᕐᓇᖅᑐᑦᑐᐊᖅ ᖃᖓᔾᔪᐊᖅ ᓯᐊᓪᓗᑦᑐᐊᖅ ᐅᖃᔨᕕᕋᒪ. But ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑕ. ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᓪᓛᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᐊᒻᒪ ᐃᑦᑎᐊᖁᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᖅᑐᕐᔪᐊᕐᓂ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᖃᖅᑕᒐᒃᑲ Drew Bell ᑖᒻᓇ ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ, ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒻᓇ ᐊᕐᓇᖅ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᖢᓂᓗ. ᓇᓗᓇᖅᐳᖅ ᑭᑐᑦ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᑭᓇᑦ, ᖁᙱᐊᑦᑎᐊᕆᑦᓯ ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᕆᑦᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon. ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖓ ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᓂᑯᕕᖓᔪᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᑐᑦ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᒡᓛᑦ ᐃᓕᑕᕆᓚᐅᒐᕋ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᒥᐊᓂᖅᓯᖃᑕᐅᓂᐊᖅ Willis Tagoona, ᑖᕙᓂ ᓄᓇᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. Kindergarten-ᖑᑎᓪᓗᒍ, Frobisher Bay-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᓯᔨᒋᓚᐅᖅᓯᒪᔮᖓ. ᐱᕈᐊᓚᑯᓂ. ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪ ᑕᐅ ᑕᐃᑲ ᓄᑲᕋ ᐅᑭᐅᑦ 42 years ᐱᙳᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᖅ ᑖᒻᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖏᓐᓂᒃ. ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ ᐱᙳᐊᖅᑕᕐᒪᑕ ᓱᓕ ᑕᐅᑐᒥᐊᖅᖢᒋᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᑲᔪᖅᐲᑕᕐᒪᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᒪᓕᒐᕐᓂᒃ ᒪᓕᑦᓯᐊᖅᖢᑎᒃ. ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑕᐅᖅᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᑦ ᐊᒃᑯᕈᖅᖢᑎᒃ ᑕᐅ ᑕᐃᑲᓂᖕᒪᑕ. ᐃᓚᐃᓐᓇᖅᓯᐅᙱᑦᑐᑎᒃ, ᐱᖁᔭᕐᓂᒃ ᒪᓕᒃᖢᑎᒃ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᐱᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᔪᑦ. ᐊᒥᓲᖅᑰᕐᒪᑕ ᐅᓇ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ ᑕᒻᒫᔭᖅᓯᒪᙱᓐᓂᖅᐸᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᖑᑎᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐱᖕᒪᖔᑕ ᐅᓇ ᑎᑎᖅᑲᑦ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᕋᑉᑯ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᓯᙱᓐᓂᕈᑉᓯᖓ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ, ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑦ ᐅᖃᐅᓯᐊᓂᒃ ᐊᑐᕋᒪ, ᑭᓯᐊᓂ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐊᒡᒐᒧᙴᖅ ᑎᑭᐅᑎᒋᐊᕐᓂᖅ ᑖᒻᓇ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓄᒃᑐᑦ ᐅᖃᓕᒫᖅᐸᕋ, ᐅᕙᖓᓕ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᓗᒃᑖ ᓇᑦᓯᓐᓈᖅ. ᐃᑦᑎᐊᕆᐊᖃᕐᒥᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒡᒐᐅᑎᖓ ᐃᑦᑎᐊᕐᒪᖔᑦ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᔪᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᑦ ᖃᐅᔨᓴᑦᑎᐊᒥᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᐸᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᐅᖏᑦ ᐊᒃᑐᕐᓂᖅᐸᑕ ᓇᑎᕐᒧᑦ ᑕᐃᒪ ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᐸᒍ ᓇᑎᕐᒧᑦ ᐊᒃᑐᖅᐸᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᓚᙱᑦᑐᖅ. ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᒃ ᐅᑯᐊ ᐱᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑰᖅ, ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᕐᓂᐊᖅᑰᖅ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᕐᓇᓪᓗ. ᐃᖕᒥᓄᑦ ᐅᕿᒋᔪᒐᔮᑦ ᐃᓚᖏ. ᐊᒻᒪ ᑕᐅᑐᒻᒫᖅᖢᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕈᐊᑦᑎᐊᒥᐊᒑ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᐊᐃ, ᐊᐃ, ᐊᐃ. ᓈᒻᒪᖅᑰᖅᐳᖅ ᐊᒡᓛᑦ. ᐊᖑᑎᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑖᒻᓇ ᖄᖏᕐᓂᓗᖕᓂᐊᒑᑦ 5 feet 6 inches, 2018-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᑖᒻᓇ Drew Bell, ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ, ᓯᕗᓪᓕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ, ᐊᒻᒪ 2016-ᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ ᐊᔾᔨᒌᑦᑎᐊᒥᐊᕐᒥᒃ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᒑᑦ 5 feet 6 inches ᑕᑭᓂᓕᒃ, Drew Bell ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ Matt Jacobson ᑖᕙ ᑕᒫᓂ Yukon-ᒥᐅᑕᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑐᕕᓂᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᐊᐅᓚᔨᓐᓇᕐᓕᐊᑦ ᐃᒫ ᐱᙳᐊᖅᐸᓚᐅᖅᐳᖓ ᑖᒻᓇ. ᐊᕆᒪᒎᔭᕐᒫᖅᑐᑦ ᐅᒡᕙᓘᓐᓃᑦ ᓄᑕᕋᖏ ᐃᕐᖑᑕᖏᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᕿᑎᖃᑕᐅᓕᖅᑐᑦ, ᐃᓚᖏᓪᓛᑦ ᒪᓕᔪᖕᒪᑕ ᐊᖓᔪᖅᑳᓚᐅᕐᒥᓂᒃ, ᐊᑖᑦᑖᓚᐅᕐᒥᓂᒃ, ᐊᓈᑦᑖᓚᐅᕐᒥᓂᒃ ᐱᙳᐊᕐᓂᕐᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖏ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔭᕌᖓᑕ ᑕᑯᕋᓐᓂᕆᐅᖕᒪᑕ. ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᖅᑐᑦ ᐃᓚᖏ. ᑕᐃᒪ ᑎᒎᑎᔭᖅᑐᕌᖓᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐸᑎᑦ ᐊᒃᑐᙱᒻᒪᒍ, ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᕐᓗᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ, ᖃᑉᓯᐅᖕᒪᖔᑕ ᐆᒃᑐᖅᑐᑦ ᑐᓴᙱᓪᓚᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐅᑑᔭᒥᐊᕆᑦᓯ. ᓯᓚᑦᑎᐊᔪᐊᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑖᕙᓂ ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ, ᕼᐋᑭᖅᑐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ, basketball-ᖅᑐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ, ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᑦ ᐊᒥᓱᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᖕᒪᑕ. ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᑦᑕᕐᒪᑕ ᖁᕕᐊᒋᐅᔭᖅᑕᕗᓪᓕ. ᑕᑯᓂᐊᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᒋᑦ, ᑕᕝᕘᓇ ᑕᑯᐊᓪᓚᒃᖢᒋᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ ᑕᐅᑐᐊᓪᓚᓚᐅᖅᐳᖓ volleyball-ᖅᑐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᒃ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᕋᖅᖢᓂᒋᑦ NWT-ᒥᐅᑕᑦ, ᓴᕆᒪᓇᑯᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᑕᐃᑲ ᐃᓚᖏᑦ ᐹᒻᒪᒃᑐᑦ, ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᐊᒃᑐᑦᑎᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᒍ ᐅᒡᕙᓘᓐᓃᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕆᐊᖅᐸᒍ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᓂᐅᖏ ᐊᒃᑐᐊᒋᐊᖃᙱᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᑖᒻᓇᓗ ᑕᓕᖓ ᐊᒃᑐᖅᐸᒍ, ᐊᒃᑐᐊᓂᒃᐸᒍ ᑐᑦᓯᐊᕐᓗᓂ. ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ. ᑕᓕᕆᒃᑯᓂ ᐃᓚᖏ. ᐊᔭᐃ. ᐊᒥᓱᕙᓪᓕᐊᓕᕐᒥᔪᑦ ᑕᐃᑯᖓ ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦ ᐱᙳᐊᒐᓂᒃᑳᖓᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒍᐊᒻᒪᑦᑎᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᑦ, ᑕᐃᑲ ᑖᕙᓂ ᑕᐅᑑᔭᖅᐸᓯ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓱᓘᔭᖅᑐᑦ, ᒪᐅᙵᕐᓂᕐᓗ ᐊᔪᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦ ᑭᓯᒥ, ᐊᒻᒪ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᓂ, ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ security-ᓚᒐᐅᔪᑦ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᑦ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᖏᓐᓂᒃ ᓈᓚᑦᑎᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐃᒪᓐᓇ ᓈᒻᒪᒃᑯᓂ. ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᒋᑦᓯ. ᑕᐃᑲ ᐹᒻᒪᖓᕗᖅ ᑕᐃᖕᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖓ, ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑦ ᑖᒻᓇ, ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᑲᑉᑯ, ᑕᓕᖅᐱᒻᓂ, ᑕᐃᑲ ᓇᓪᓚᖓᕗᖅ ᐊᒡᓛᑦ ᓇᑎᕐᒥ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖓ, ᐱᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᖅ. ᑕᐃᒪ ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᒍ, ᑎᒎᑎᓕᖅᐳᖅ ᑕᐃᖕᓇ ᐊᖑᑦ, ᑎᒎᑎᕙᓪᓕᐊᓕᖅᐳᖅ. ᐲᖅᑐᑦ ᓇᓗᓂᓕᕆᓗᖅ. ᐱᖁᔭᖃᕐᒪᑕ ᐃᓛ ᐊᒃᑐᖅᓯᙱᒃᑯᕕᑦ ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᒪᑦᓈᕐᓗᒋᑦ, ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᖢᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓂᓗᒃᑕᖓᑦ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᖃᓪᓗᓈᑐᑦ ᐊᑎᓕᒃ one hand reach. ᐊᒡᒐᒧᑦ ᑎᑭᐅᑎᒋᐊᕐᓂᖅ, ᑕᕝᕙ ᐅᖃᓕᒫᕌᓂᒃᑭᕙᕋ. ᑕᒫᓂ ᐃᓛ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, Whitehorse, Yukon. ᐅᓪᓗᒥ ᑕᐃᒪ ᐱᙳᐊᓗᕿᑦᑐᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᕗᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᒃᑭᐊᖅ ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓂᖅᖠᑦ. ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ ᕼᐋᑭᕕᒡᔪᐊᓚᐅᕐᒪᖔᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᓈᖏ ᑕᑯᖃᓐᓂᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᖁᕕᐊᓇᒃᑯᓂ ᐊᒥᓱᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑕᖅᑕᕐᒪᑕ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᑳᖓᑕ ᑐᓴᕌᖓᑕ ᓂᐱᖏᓐᓂᒃ ᓴᕆᒪᓇᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᖅ ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓂᖅᑕᕐᓇᕐᓕᐊᑦ ᖁᕕᐊᓇᒃᑯᓂ. ᑖᒻᓇ ᐃᓚᓐ ᑕᐃᒪ. ᐊᒃᑐᖅᓯᑦᑕᖅᑐᑦ ᑕᐃᒪ ᑖᕗᖓ ᐅᑎᕆᐊᖅᑕᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒃᓯᕙᔪᑦ ᐊᑎᖏ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓯᒪᔪᖕᒪᑕ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐱᙳᐊᓕᓂ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦ ᓇᓃᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑕ. ᐊᑎᓕᐅᖅᑳᖅᖢᑎᒃ ᐱᔪᔪᑦ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑕᓗ ᖃᐅᔨᓴᖅᖢᑎᒃ. ᐊᑎᓕᐅᕌᓂᒃᐸᑕ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᒐᐅᑉᐸᑕ ᑖᕗᖓ ᓇᓛᓄᑦ ᐱᓱᒋᐊᓕᖅᖢᑎᓪᓗ. ᓇᓃᒻᒪᖔᑕᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓕᓚᔪᒃᑯᑦ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐸᐃᐹᒃᑯᑦ. ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᖕᓂ ᐅᓕᕝᕙᖅ ᑖᒻᓇ ᓯᕗᓪᓕᐅᓂᐊᖅᑐᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖓᓄᑦ ᐃᖏᓪᓗᖓ ᑐᒡᓕᐊᓄᑦ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᐅᔭᔪᔪᑦ. ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕌᕐᓇᖅᑐᔪᓐᓇᕐᓛᖅ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᔭᖅᐱᒃᑕᐃᓕᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓗᑎᑦ ᑖᒻᓇ ᑕᓕ ᐊᑕᐅᓯᐊᑐᖅᑕᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᓂᐅᑎᓪᓗ ᓇᑎᕐᒧᑦ ᐃᕿᖓᒐᕕᑦ, ᐃᕿᖓᔪᑦ, ᑕᐃᒪ ᖁᕝᕙᕆᐊᖅᐳᖅ. ᐅᐊᑦᑎᐊᐃᓕᓗᓂ ᓂᐅᖏᑦ ᖁᒻᒧᒃᓯᒪᐃᓐᓇᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᖅᐸᒍ ᑐᒃᐸᑦ ᓂᐅᖏᑦ ᓱᓕ ᖁᒻᒧᒃᓯᒪᓗᒋᑦ. ᐊᒃᑐᖅᐸᒍ ᓈᒻᒪᒃᓯᓐᓇᔭᖅ. ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᒍ, ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᐸᒍ ᓂᐅᖏᑦ ᑲᑕᖅᑲᐅᑕᐅᑉᐸᑕ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᕋᔭᙱᑦᑐᖅ. ᑐᑭᓯᓐᓇᖅᑰᕋᒪ. ᐃᓚᖏᑦ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᑖᒻᓇ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ. ᑕᐃᒪ ᑎᒎᑎᓕᕆᕗᑦ ᑕᕝᕙᓂ. ᑕᐃᒪ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᓯ. ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᒃᑭᐊᖅ ᐱᖓᓱᑦ ᑭᖑᓪᓕᖅᐸᐅᓂᐊᑦ. ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓂᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᓇᓗᓇᙱᖦᖢᓂᓗ. ᖃᓄᕐᓕᑭᐊᖅ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᖅᐸᑦ ᐃᓐᓇᖅᐳᑦ ᐃᒡᓘᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᖃᒻᒪᕐᓗᕝᕙ. ᐅᑕᖅᑭᔮᖅᑐᒍᓗᓂ ᖁᕕᐊᓱᒃᑳᖓᑕ. ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᒪᖔᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓛᒃ ᐱᖅᑯᓯᖃᓚᐅᕐᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᑲᑎᒃᑳᖓᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐊᒻᒪ ᑕᑯᖃᑎᒌᙱᖦᖢᑎᒃ ᐅᑭᐅᑦ ᖃᑉᓯᓗᒃᑖᓘᓐᓃᑦ ᕿᒧᒃᓯᓗᕿᒃᑯᑦ ᐊᐅᓪᓛᕌᖓᑕ ᑕᑯᑦᑕᕆᕈᕌᖓᑕ ᐱᙳᐊᖃᑎᖃᔪᓚᐅᕐᒪᑕ ᐃᒪᒻᒫᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᓇᓯᒪᔪᓂᒃ ᐱᙳᐊᒎᓂᐊᖅᑐᓂᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐃᔭᖅᐸᓚᐅᖅᐳᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᕐᕕᖃᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒋᓘᓐᓃᑦ ᖁᕕᐊᓇᒃᑯᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᒎᕐᓂᓗᖕᒪᑕ ᓱᓕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᑎᖏᑦ. ᐊᔾᔨᒌᙱᒐᔮᕐᒥᔪᑦ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑦ, ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᓪᓗ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓪᓗ, ᑭᓯᐊᓂ ᑲᑎᒃᑳᖓᑕ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᔪᔪᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ international ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᕌᖓᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᓯᐊᕌᓖᑦ, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓚᐅᕋᒪ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᒐᔮᖕᓂᒃ ᐱᙳᐊᕈᓰᑦ ᒪᓕᒐᖃᕐᒪᑕ ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐃᑦ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐱᙳᐊᕉᓂᐊᖅᑐᑦ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᐅᓪᓚᖅᑎᔪᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑎᒋᐊᖅᑐᕐᓂᐊᖅᑐᒧᑦ ᑖᕗᖓ ᓄᓇᖓᓐᓄᑦ ᐊᓛᔅᑲᒧᑦ. ᐊᔾᔨᒌᙱᒐᔮᔪᖕᒥᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᓐᓇᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᒍᒫᖅᐸᒃᑭᑦ ᓱᓇᓂ ᐱᙳᐊᕐᒪᖔᑕ ᐊᒻᒪ ᑲᓇᑕᒦᒻᒪᑕ ᑲᓇᑕ ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᖏᓐᓂᒃ ᒪᓕᒐᖏᓐᓂᒃ ᒪᓕᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐱᔭᕆᐊᖅᑯᖅᑐᔪᔾᔪᐊᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐊᒥᓱᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᔪᔪᑦ ᓇᓕᐊ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᓱᓇᓗ ᐊᑕᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᒻᒪ ᐅᑭᐅᖏᓐᓂᒃ ᒪᓕᒃᖢᑎᒃ. ᑕᐃᒪ ᐊᒥᓱᑎᒍᑦ ᐅᖃᔪᕗᒍᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᑦ passport-ᓛᒐᐅᔪᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᖅᓴᔪᖕᒪᑕ ᐱᒋᐊᒃᓴᖅ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᑕᖅᐸᑕ ᖁᕕᐊᓇᕋᔭᖅᑐᖅ ᐅᑭᐅᒧᑦ 10-ᓄᑦ ᐊᑕᒍᓐᓇᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᑭᐅᓄᑦ 5-ᓄᑦ. ᐊᐅᓪᓛᓕᖕᓇᖅᐸᑕ ᑲᓇᑕᒥᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖁᔭᐅᓂᖅᐸᑕ ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ ᐊᓛᔅᑲᒧᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑲᓛᖦᖡᑦ ᓄᓈᓐᓄᑦ. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ passport-ᖃᖅᑕᕆᑦᓯ ᐱᙳᐊᙱᒃᑲᓗᐊᕈᕕᑦ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᕈᐊᕐᓂᕈᕕᑦ ᐃᓚᑎᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᓕᖅᐸᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᑐᓪᓚᕆᑦᑐᑦ. ᑖᒻᓇ ᑭᓇᓐᓈᑭᐊᖅ ᐆᒃᑐᕋᓕᕆᕗᖅ. ᐊᐃ. ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᖅᑰᖅᑐᑦ ᐃᒃᑯᐊ. ᑖᒃᑯᐊᑉᑕᐅᖅ ᐱᖓᓱᐃᖃᑦᑕᔪᖕᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᒻᒥᐊᖅᐳᖓ ᐱᖓᓱᐃᕐᓗᑎᒃ. ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᖕᓂᐊᕌ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕐᓗ ᑐᒡᓕᐊᓗ ᐱᙱᓐᓂᖅᐸᔾᔪᒃ ᐊᒃᑐᙱᓐᓂᖅᐸᒍ ᐃᒻᒪᖄ ᐱᖓᔪᐊᓐᓂ ᐊᒃᑐᐊᓚᒐᔭᕌ. ᐱᙳᐊᓕᓂᑦᓯᐊᒥᐊᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᖁᕕᐊᓇᒃᑯᓂ ᐊᒥᓱᑦᑕᕐᒪᑕ. ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯᑦᑕᐅᖅ ᐱᙱᒃᑲᓗᐊᕐᓂᕈᕕᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᕐᕕᒃ, ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᓕᖅᐸᑕ ᐊᔪᙱᑦᑐᒍᕕᑦ ᓴᕆᒪᓱᒃ ᐃᓕᖕᓂᒃ ᓈᒻᒪᒃᓴᕈᕕᑦ ᐊᑏ ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ. ᐃᖃᐃᓕᓴᖅᑕᒫᕐᓗᓯ. ᑕᐃᒪ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᖕᓂᐊᓕᕆᕚ. ᐊᐃ. ᐊᐃ. ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ. ᐊᐃ, ᐃᖅᑲᓇᕆᕙ, ᐊᐃ. ᑖᒻᓇ ᐃᑯᓯᖓ ᐃᑦᓯᐊᕆᐊᓕᒃ. ᑎᒥᓗᒃᑖᑦ ᑕᐃᑯᖓ ᐋᖅᑭᐅᒪᓗᒍ ᐃᑎᒐᑎᓪᓗ ᐋᖅᑭᐅᒪᒋᐊᕐᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎ ᐊᐱᕆᔭᖅᑐᖅᑐᖅ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑦ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᕐᓂᐊᕆᕙ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᖅ 2026. ᐅᑉᓗᖓ ᐱᖓᔫᓕᖅᑐᖅ ᐅᑉᓗᒥ ᐃᓛᒃ ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᔮᖅᑕᓯ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕈᕕᑦ ᑕᕝᕘᓇ TV-ᒃᑯᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᐊᕆᑦ. ᑏᑐᖅᑕᒫᕆᑦᓯ. ᐃᒪᖅᑑᔭᖅᑕᕋᒪ ᖁᕕᐊᓇᒃᑯᓂ. ᑕᐃᒪ ᑲᑎᐊᓪᓚᔪᔪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐱᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐊᐱᖅᓱᖅᖢᑎᒃ ᓂᐊ ᐊᐃᓕᓗᐊᕐᒪᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᖅ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᑖᓐᓇ ᐋᖅᑭᑦᓯᐊᖅᐸᖅᑲᐃ. ᖃᐅᔨᓴᖅᖢᑎᒃᑕᐅᖅ ᖃᑉᓯᐅᓕᕐᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᒥᓲᙱᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒪᑕ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐊᒻᒪ ᑕᖃᐃᖅᓯᑎᑕᐅᒐᔮᒻᒫᔪᔪᑦ ᐱᒃᑲᓂᕆᐊᕌᖓᑕ, ᐱᖓᓱᙳᕌᖓᑕ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᕝᕙᓂ ᕿᑎᒡᕕᖕᒦᖏᓐᓇᕐᓗ ᑎᑐᓇᖅᑲᖅ. ᑭᖑᕙᖅᑕᓚᙱᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᒐᒃᓴᐃᑦ ᐊᒥᓲᖕᒪᑕ ᓱᓕ. ᖃᓄᐃᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᐃᑲ ᐊᕐᓇᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᑎᒍᒥᐊᖅᑐᖅ. ᑭᑑᖕᒪᖔᑕᓗ ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᕐᒪᖔᑕ ᑕᕝᕙ ᐊᐱᕆᖃᑎᒌᑦᑐᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᐊᔾᔨᒌᓐᓂᖅᐸᑕ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕐᓗ ᑐᒡᓕᐊᓗ ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᔾᔪᒃ, ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᐃᑲ ᐊᕐᓇᖅ ᐱᓱᒃᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ Nicole Johnson, ᑖᒻᓇ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒃ. ᓄᖅᑲᖓᔪᐃᑦᑐᖅ ᓯᓂᔪᒍᒪᖔᓘᓐᓃᑦ ᐅᔾᔨᕆᔪᔭᕋ. ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᓯᐊᖅᑯᒧᑦ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓕᐅᕋᐅᔭᖅᐸᒃᐳᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᐃᓛᒃ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᑦ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕆᐊᕐᓂᐊᒐ 100 ᐊᒥᓲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑑᒐᓗᐊᑦ ᓱᓕ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᖅᑐᑎᓪᓗ. ᑕᐃᑲ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓕᕋᒥᒃ ᑖᒻᓇ ᖁᕝᕙᕆᐊᖅᑐᖅ ᐃᒻᒪᖄ 2 inches ᖃᓄᑭᐊᖅ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᐃᑲ ᐃᒃᓯᕙᔭᖅᑐᖅᐳᖅ ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᐊᓂᖕᒪᒍ, ᐅᐊᖏᓐᓇᐅᔭᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᓂᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ, ᐱᖓᓲᓕᖅᐸᑕ ᓇᓗᓇᕈᓐᓃᕐᓂᐊᕐᒪᑦ ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒃᓯᕙᔪᑦ. ᕿᓗᔨᑦᑕᐃᓕᓐᓇᖅᐸᖃᐃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᑦ ᐱᙳᐊᕐᕕᒃ ᐃᒃᑮᕐᓇᕌᖓᑦ ᕿᓗᔨᐊᓪᓚᖅᖢᑦᑐᐊᔪᔪᑦ ᐃᓚᖏᑦ. ᑎᒦᑦ ᐆᓇᑦᓯᐊᖅᐸᑦ ᓈᒻᒪᒐᔭᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪ ᓂᕆᔭᖏᑦ ᐅᔾᔨᕐᓇᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᖅᓴᖅᑏᑦ ᐸᓈᓇᑐᖅᑎᔪᓚᐅᕋᑉᑭᑦ. ᐅᑉᓛᖓᒍᑦ ᐸᓈᓇᒥᒃ ᕿᓗᔨᓚᖏᒻᒪᑕ ᐆᓇᓗᐊᓕᖅᐸᑦ ᕿᓗᔨᐊᓪᓚᖕᒪᑕ ᓵᓚᐅᓐᓇᕗᒍᑦ. ᐃᖅᑲᐅᒪᕙᒃᑲ ᐸᓈᓇᑐᕆᑦᓯ ᐅᑉᓛᑯᓪᓗ ᓄᔭᖏᑦ ᐱᕋᖅᐸᒃᖢᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᓗᓐᓈᖅᑲ ᐊᒡᒐᖏᑦ ᖃᓄᐃᖁᓇᒋᑦ massage-ᕋᐅᔭᖅᐸᒃᖢᒋᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ. ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᖅ ᕼᐃᓗᔅᖏᑦ massage-ᑐᒍ ᑖᒻᓇ ᑐᐃᖓ. ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᑭᕋᕆᒐᓗᐊᖅᑐᒋᑦ ᐱᖃᓐᓈᖃᑦᑕᓕᓚᐅᕋᑉᑕ. ᐅᑭᐅᑦ 26-ᖑᓐᓂᔪᐊᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ, ᐱᙳᐊᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᐊᖅᓴᖅᑎᒃᑲᓗ volleyball ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ. ᐲᐊᖅᐸᒃᑕᒥᓚ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ. ᐊᕐᓇᓐᓇᓪᓚ ᐊᔪᙱᑦᑐᑦ ᐊᔭᐃᓪᓚᕆᒃ. ᐱᖓᓱᐃᕐᓗᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᙵᖅᑐᑎᒃ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ. ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᑕᕝᕙ. ᐃᓚᖏᑦᑐᐊᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᒐᔮᒃᑯᑦ ᐊᓐᓄᕌᕐᒥᓂᒃ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᐊᑐᖅᑐᑎᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᐅᐃᒪᐃᑉᐳᖅ, ᑖᒃᑯᓂᖓ jeans-ᓂᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓪᓕᖕᒪᑕ ᐊᒃᑐᐊᓕᖅᐸᒍ ᑐᐃᖓᓄᑦ ᖃᓄᐃᓚᖏᒻᒪᑦ ᐃᖕᒥᒍᑦ ᓈᒻᒪᒋᔭᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᑎᑕᐅᔪᔪᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓴᕕᕋᓗᖕᓂᒃ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖓᓃᙱᑦᑐᐊᖅᐸᑦ ᐊᓐᓂᕋᕗᑦ ᓱᓇᖃᕆᐊᖃᙱᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖏᑦ. ᐆᒃᑐᕋᓕᕋᕗᑦ ᑖᒻᓇ. ᐊᑏ. ᐊᔭᐃ. ᐊᔭᐃ ᑕᐃᒪ. ᑕᐃᑲ Kyle Worl, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐅᓐᓂᖅᑑᔾᔨᕕᐅᕐᓂᐊᖅ ᐊᓕᓕᐊᕈᕕᑦ ᐊᒃᑐᕆᐊᕈᖕᓂ ᐊᒡᒐᐃᑦ. ᐃᒪ ᑖᒻᓇ ᑕᓖᑦ ᑕᒫᓂ ᑐᙵᑦᓯᐊᕐᓗᒍ. ᑕᐃᑲ ᐅᓐᓂᖅᑑᔾᔨᔪᖅ Kyle Worl. Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐱᙳᐊᓕᖅᑲᒻᒥᙱᑦᑐᖅ ᐅᑭᐅᖃᖅᑐᓂᒃ, ᓇᒧᓗᒃᑖᑦᓯᐊᕐᓗ ᐊᐅᓪᓚᖅᐸᒃᖢᓂ ᑲᓇᑕᒧᓪᓘᓐᓃᑦ. ᐃᒻᒪ ᐊᐅᔭᕋᒡᓗ ᑕᒫᓃᓚᐅᖅᑐᖅ ᐋᑐᕚᒥ, ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᓯᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓘᓐᓃᑦ Mexico-ᒥᐅᑕᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᓯᓚᐅᕐᒪᒋᑦ ᑕᒫᓂ ᑕᑯᕋᓐᓂᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊ Nicole Johnston ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎᖓᑦ Alaska-ᒥ. Kyle-ᒥᒃ ᐊᑎᓕᒃ. ᐱᙳᐊᓕᖅᑲᒻᒥᙱᑎᑦᔪᐃᑦ ᓂᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᑦ. ᐃᓐᓇᕈᖅᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᒪᓕᒃᖢᒍ ᐊᔪᙱᑎᑦᔪᐃᑦ ᓱᓕ ᑭᓯᐊᓂ. ᐆᒃᑐᐊᓕᕆᕗᖅ ᑖᒻᓇ. ᐊᐃ. ᐄᑯᓗᒃ, ᐊᔭᐃᙳᒐᓗᐊᖅ. ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᖃᐃ ᑖᒻᓇ, ᑖᒃᑯᐊᓕ ᐊᕐᓇᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐱᔫᒥᓇᖅᑐᕐᔪᐊᖅ ᑕᕝᕙᒐᔮᖑᒐᓗᐊᕐᒪᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᖁᔭᖃᖅᑐᖅ ᐊᑕ. ᑎᒥᓗᒃᑖᑦ ᖃᖓᑦᑕᕐᓗᒍ, ᐃᑯᓰᑦ ᑕᕝᕗᖓ ᓈᕐᓄᐊᕐᓗᒍ. ᐃᓕᑦᓯᐊᕆᐊᕐᓗᑎᑦ, ᓈᒻᒪᑭᒋᐊᕈᕕᑦ, ᖃᖓᑦᑕᕈᕕᑦ ᑖᒻᓇ ᑎᒥᓗᒃᑖᑦ, ᑕᓖᑦ ᐊᒃᑐᖅᓯᓂᓗᒃᑐᖅ ᑕᐃᒃ ᓇᑦᓯᓐᓈᖅ ᑕᐃᑲᐅᒐᓗᐊᖅ ᑕᐃᑲᒐᔭᖅ, ᐊᒻᒪ ᑕᕝᕗᖓ ᑐᒋᐊᖅᐸᑕ ᐋᖅᑭᐅᒪᔭᕆᐊᓕᒃ. ᑖᒻᓇ girl-ᖑᖅᑰᖅ Veronica McDonald, Fort Smith-ᒥᐅᑕᖅ, Yellowknife-ᒥᐅᑕᐅᓕᖅᑰᖅᑐᖅ. ᑕᐅᑐᐊᓂᓵᒐᕗᑦ. ᐊᔭᐃ. ᐃᖅᑲᐃᕌᓪᓚᖅᑐᖓᑦᑕᐅᖅ ᑖᒻᓇ one hand reach, ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᑐᑎᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓂᓗᒃᑕᖓ, ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒃᑕᖓ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. 5 foot 6-ᒥᒃ ᑐᓴᐅᒪᒐᓗᐊᖅᑐᖓ, ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᑦ ᐊᐅᓚᔨᒍᒃᑯ ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᐳᖓ, ᑭᓯᐊᓂ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅ ᑕᕝᕘᓇ. ᐱᙳᐊᓗᐊᖅᑐᓂᐅᙱᑦᑐᖅ, ᐃᒻᒪᖄ ᐱᙳᐊᖅᑎᓂᒃ ᐃᓚᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᑦ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᙱᒻᒪᑦ ᑭᓯᐊᓂ. ᓈᒻᒪᒃᓴᖅᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ, ᓈᒻᒪᖕᓂᐊᕐᒪᔪᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᒃᑐᕐᓂᖅᐸᒍ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯᓛᖅ ᑕᒪᐅᖓ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᒍᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᖓᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑐᖁᓂᐊ ᑎᐊᖅᓯᐅᒃ. ᐅᖃᖅᑎᒋᔭᑉᓯ ᐅᕙᖓᐅᓕᖅᐳᖅ Mary Tatty. ᐊᑏᒎᖅ, ᐅᓇ ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ. ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᖃᐃ. ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᓪᓗ ᓇᑭᓗᒃᑖᑦᓯᐊᖅ, ᑕᐃᑲ ᐃᓕᑕᕋᕗᑦ Lorna Storr, ᐊᒃᖤᕕᖕᒥᐅᑕᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓱᕈᑎᒋᐊᖅᑐᖅ. ᖄᖅᑐᒥᓐᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᖃᑦᑕᔪᖅ ᐊᐅᓚᔨᔭᕋ. ᑕᒪᐅᖓᓕᖃᐃ mission staff-ᖑᒋᐊᖅᑐᖅᑐᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᖓ ᐊᕙ NWT-ᒥᙶᖅᑐᖅ. ᐊᒃᖤᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᒥᐊᓂᕆᔨᖓᑕ coach-ᖓᑕ ᐅᐸᒃᐹ. ᑕᐃᑲ ᐊᕐᓇᖅ ᑖᕙᓂ ᓴᐅᒥᖕᓃᑦᑐᖅ ᖃᑯᖅᑐᓂᒃ ᓄᔭᓕᒃ Nicole Johnston. ᑕᐃᑲ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᖅ. ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᑲᓗᕿᑦ ᖃᐅᔨᓴᒻᒪᔪᔪᖅ. ᐲᐊᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖏᓐᓇᖅᑐᑦ. ᑑᓈᖅᐸᒃᑲ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖑᓂᐊᓕᕆᕗᑦ. ᐊᒡᒐᒧᙵ ᑎᑭᐅᑎᒋᐊᕐᓂᖅ, ᑕᐃᒪ, ᐅᖅᓕᒫᕆᕙᕋ, ᑐᑭᓯᒍᑉᓯᐅᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ, ᑕᓕᕐᒥᒃ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ, ᐊᑐᕐᓗᑎᑦ, ᑖᓐᓇ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒃᑕᖓ, ᐊᕿᒋᐊᓂᓗᒃᑕᖓᑦ, ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᖁᕕᐊᒍᔭᐅᑦᑕᖅᐳᑦ ᑕᐃᒪ, ᐊᑕᔪᑦ ᓱᓕ, ᖃᑉᓯᓐᓈᖑᓕ, ᓂᑉᑯᐊ. ᐊᕐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐊᔪᙱᑦᑐᒥᐊᓪᓗᔪᑦ ᐃᖕᒥᓂᒃᑕᐅᖅ ᐅᕿᒋᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ, ᐊᕆᒪᒋᑦᑕᖅᓯᐅᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᓯ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᕐᕌᓂ ᐅᖓᑖᓂ ᐱᙳᐊᓚᐅᕐᓇᓕᐊᑦ ᐆᒃᑐᒃᑲᓐᓂᕐᒪᑕ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᔭᕌᖓᑕ ᖃᐅᔨᒪᒋᑦᓯ, ᖁᕕᐊᓇᐅᔪᒻᒫᖅᑐᖅ. ᐊᑎᖏᓐᓂ ᑮᓇᖏᓐᓂ ᐃᓕᑕᖅᓴᖅᑐᒥ ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᖏᓐᓂᒃ ᐊᑭᓴᖅᑐᔪᔪᑦ. ᑕᐅᑑᔭᖅᖢᒋᑦ. ᐊᐃ, ᐊᐃ, ᐊᔭᐃ. ᐅᕐᕈᒃᐳᖅ. ᐱᖓᔪᐊᖕᓂ ᐆᒃᑐᕐᒪᑦ ᑕᐃᒪ ᐱᐊᖅᐸ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᓐᓈᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᐊᕐᓇᖅ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ ᖃᑉᓯᐅᓕᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᒍᐊᕐᓇᕋᓗᐊᒃᑯ. ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑎᒃᐸᑦ ᐱᑦᑕᓕᕐᒪᑕ, ᐅᓐᓄᒥᐊᓗᔾᔪᐊᒃᑯᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᕐᒪᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓕᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᙳᐊᕐᒪᑕ ᐱᑦᓴᐅᓂᖅᓴᖅ. ᑖᒻᓇ ᖃᐅᔨᓴᐅᑎᒃᑕᓐᓈᖓ ᐃᓱᒪᑕᖅᓱᔪᖕᒪᑦ ᑕᖃᖁᓇᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᐱᑦᑕᓕᕐᒪᑕ ᐃᖢᐊᕐᓂᖅᓴᐅᓕᖅ. ᐊᐅᓚᔨᒐᒪ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᐊᒡᓛᑦ 19 ᓱᓇᐅᑎᔾᔪᒍᑭᐊᖅ Yellowknife-ᒥ ᐃᓚᒋᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐃᕚᓄ ᖃᐳᒃ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ Alaskan high kick-ᓛᒐᐅᔪᓂᒃ ᐱᙳᐊᕆᐊᕐᒪᑦ. ᑕᐃᑲᓃᑎᔾᔪᒋᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᖅᑎᓐᓈᖅ janitor ᐳᒃᑭᑦᑑᙱᑦᑐᓂᒃ ᐃᕙᓂᐅᔅᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᓂ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, ᑖᒻᓇ ᐳᐃᒍᓛᙱᑕᕋ. ᑖᒻᓇ ᓴᕆᒪᑦᓯᑦᓯᐊᕐᓗᓂᓗ. ᑕᐃᑲᓂ Sir John Franklin-ᒥ ᓴᓂᖅᑎᓚᐅᓐᓈᖓ janitor. ᐃᒃᑯᓂᖓ ᐳᒃᑭᑦᑑᙱᑦᑐᓂᒃ ᐊᑎᐊᓪᓚᒃᖢᓂ ᐱᖏᓐᓇᙱᖅᑰᕐᒪᒋᑦ. ᐊᑎᖕᒪᒋᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, ᐃᕚᓄ ᖃᐴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᖅᑲᐅᒪᐃᓐᓇᖅᑐᖅ ᐃᓐᓇᕆᓚᒐᓚᐅᖅᑐᒍᑦ Tim ᐊᖑᑎᙳᐊᖅ. ᐊᒥᓱᐃᖅᑕᑦᓯᐊᒥᐊᖅᖢᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᖅ, ᐊᒻᒪ ᓵᓚᒃᓴᖅᑕᓚᐅᖅᖢᓂ. ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᖕᓂᖅᐸᑦ Tim ᓄᓕᐊᓪᓗ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᐸᑉᓯ. ᐊᒻᒪ Smiley-ᓛᒐᐅᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ Larry Tautu, ᑐᓵᓂᕈᕕᑦ. Hi, Larry. ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐃᓛ ᐊᒥᓱᑦ ᑕᐃᒪᐅᒻᒪᑕ ᓱᓕ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ John ᑕᐃᐸᓈᖅ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ ᕼᐊᓘᖅᐸᕋ. ᑳᓕ ᖁᒻᒧᐊᖅᑐᖅ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᖅ ᐃᓛ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᖅᑰᖅᑐᖅ. ᐳᐃᒍᕐᓇᙱᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔪᙱᑦᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒻᒪᑕ. ᓅᓐᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᓄᓪᓕ ᑕᐅᑐᒃᑕᕗᑦ ᑭᓇᑭᐊᖅ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ ᐊᒃᑐᖅᓯᓂᓗᓕᕆᕗᖅ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᕐᒥᒃ. ᑭᐊᐃᓕᕐᒥ. ᐊᔭᐃ. ᐊᔭᐃ. ᐊᔭᐃᖅᓯᓐᓇᕆᕗᖅ. ᑖᒻᓇ ᑭᓇᓐᓈᑭᐊᖅ ᐃᒡᒐᓕᓐᓈᖅ. ᑕᓕᖅᐱᖓᓂᒃ ᐊᑐᖅᐳᖅ, ᐃᓚᖏᑦ ᑕᓕᖅᐱᒥᒃ ᐱᒋᐊᔪᔪᑦ ᑐᐃᖏᑦ ᐊᑐᕐᓗᒍ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓴᐅᒥᖕᒥᓂᒃ. ᓇᓕᐊᑐᐃᓐᓇᖅ ᐊᑐᖅᑑᓗᐊᖅ. ᐃᖕᒥᓂ ᐅᕿᒋᒃᑯᓂ. ᐃᑲᑦᑕᐅᖅ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ. ᐊᒃᑐᖅᑑᓗᐊᖅᑑᔭᑯᓂ. ᓈᒻᒪᒃᐸᑦ ᐊᑦᓯᐊᕐᓂᐊᒐ. ᐅᖓᓯᒃᑑᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ. ᐆᒃᑐᕋᑦᓯᐊᒥᐊᔪᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒃᑐᕈᐊᔪᐊᕐᒪᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᐃᓛ 2018-ᖑᑎᔾᔪᒍ Slave Lake, Alberta-ᒥ. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ ᐊᖑᑎᓂᒃ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᑖᒻᓇ Drew Bell ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ. 5 feet 7 inches, ᑖᒻᓇ gold-ᑖᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ 2018. ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ 2024-ᖑᑎᔾᔪᒍ, 4 feet 8 inches, ᑖᒻᓇ Ali Johnston, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐊᔾᔨᒌᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓂᒃ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᑎᔾᔪᒍ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᒻᓇ ᐊᕿᒋᓐᓂᓗᒃᑕᖓ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ 2016-ᖑᑎᔾᔪᒍ, ᑖᒻᓇ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓂᒃ ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᑐᓂᒃ Drew Bell ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ Matt Jacobson Yukon-ᒥᐅᑕᖅ 5 feet 6 inches-ᒧᑦ. ᑖᒻᓇ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ. ᐊᒻᒪ ᖃᖓᔫᓐᓂᖅ ᑖᒻᓇ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᐅᔭᕆᕗᖅ Harry Towtongie. 1978-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᑖᒻᓇ ᕿᑎᒃᑕᐅᔪᖅ ᕿᑎᒃᑕᐅᑎᔾᔪᒍ 5 feet 4.5 inches. ᐅᑯᐊ Northern Games-ᒦᑎᔾᔪᒋᑦ ᐊᐅᓚᔨᖅᑰᒐᕋ ᐃᓛ ᑖᒻᓇ ᐊᕐᕕᐊᓂ Eskimo Point-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ Harry Towtongie. ᑕᒡᕙ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓯᒪᔪᖅ 5 feet 4.5 inches. ᐃᖅᑲᐃᕗᖓ ᐊᓱᐃᓛ 5 feet 6 inches-ᒧᑦ ᑖᒻᓇ. ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅ ᖃᖓ ᐱᓚᐅᕐᒪᖔᑦ, ᑖᒻᓇ Stephen Kuksuk ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᖅ 5 feet 6 inches-ᒧᑦ ᐊᒃᑐᖅᓯᒪᔪᖅ. ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᐅᖅᑰᖅ ᐃᒃᑯᐊ ᑭᕙᓪᓕᖅ ᐱᙳᐊᕐᓂᖏᑦ ᑲᑎᑦᓱᓚᐅᕐᒪᑕ. Kivalliq Inuit Games-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑕᐃᑦ ᑲᑎᖦᖢᑎᒃ ᐊᐅᔭᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᕌᖓᑕ ᑖᒻᓇ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᓇᔭᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᓇᓂᑭᐊᖅ. ᑖᒻᓇ ᐊᕐᓇᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ Veronica McDonald-ᖑᖅᑰᖅ, ᐱᓱᔪᐃᖑᖏᓂᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ, ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᖃᓄᑭᐊᖅ ᐅᓇ ᑕᒃᑎᒃᓲᓕᖅ. ᐃᓛ Veronica McDonald-ᖑᖅᑰᖅ ᑕᐃᖕᓇ ᑕᐅᑐᐊᓂᓵᒐᓯ. ᑕᐃᑲᑦᑕᐅᖅ Carl-ᖅᑰᖅᑐᖅ, ᐃᓕᑕᕆᖅᑰᖅᐸᕋ, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, ᐆᒃᑐᕋᓕᕆᕗᖅ. ᑕᐃᒪ ᓴᒡᓗᙱᓐᓂᕈᒪ ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ, ᑕᐃᖕᓇᓘᕝᕙ ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᑕᑭᔪᔾᔪᐊᖅ ᑕᐃᖕᓇ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᔪᔪᖅ ᓱᓕ. ᐃᓛ Northwest Territories-ᑕᖅᓯᒪᔪᒥᒃ ᐊᐃᙱᑦᑐᒥᒃ ᐊᑐᕐᒪᑦ ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᐊᑎᖅᓯᔪᐃᖅᓯᒪᒐᑉᑯ ᒫᓐᓇ ᑭᓯᐊᓂ. ᑕᑭᔪᓪᓗᒪᐃᔾᔪᐊᖅ volleyball-ᑕᕆᐊᓕᐅᒐᓗᐊᖅ. ᑕᑭᔪᔾᔪᐊᖅ ᑕᐃᖕᓇ ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᒥᐊᖅᖢᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᐃᖏᓐᓄᑦ, ᑕᒪᐅᖓ ᓴᓂᕌᓄᑦ ᐃᓕᑦᓯᐊᖅᖢᑎᒃ ᑎᒥᖓ ᖁᒻᒧᒡᓗᒍ ᑕᒪᓐᓇ ᓇᑎᕐᒦᙱᓕᖅᖢᑎᒃ, ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᐊᓕᒋᐊᖅᖢᒍ ᑐᖅᑳᕿᓐᓇᑎᒃ ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᒃᐸᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ, ᑕᐃᒪ ᓈᒻᒪᒃᑐᒥᒃ ᐱᕗᑎᑦ. Susie Pearce-ᖑᖅᑰᖅᑐᖅ ᐱᓱᒃᑐᖅ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᐃᓕᑕᕐᓇᑯᓂ, ᑕᐃᒪ ᒥᐊᓂᖅᓯᔪᖅ coach-ᒋᔭᐅᔪᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᓂᒃ. ᐅᓇᓕᖄ ᑭᓇᐅᓕᕆᕙ? Okay, ᐃᓛ Underwood ᐃᓛ, ᐄ. ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᐱᐊᖅᐸᓕᐊᖃᐅᔭᖅᑐᖅ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑏᑦ Whitehorse-ᒥ 2026. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᕿᑎᒃᑑᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᓯ. ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ ᐊᐅᓚᔨᖅᑰᖅᑕᕋ ᐱᐊᓛᖅ. ᑕᐃᒻᓇ ᐃᒡᓗᓕᒑᕐᔪᖕᒥᐅᑕᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᔪᙱᓚᕆᓛᖅᑰᖅᑖ ᑕᒻᒪᖏᓐᓂᕈᒪ ᐱᐊᓛᖅ. Levi ᑕᐅᑑᔭᖅᑰᕐᒪᑕ ᑖᕙᐅᕕᑎᖅᐸᒃᑭ ᓄᓕᐊᓗ. ᐊᒃᑐᕐᒪᖔᒍ Underwood, ᐊᒃᑐᙱᑦᑖ ᑕᐃᒪ ᑎᒎᑎᒃᒪ ᓇᓗᓇᐃᕆᕗᖅ, ᐊᔭᐃ. ᐱᐊᖅᐸᓕᐊᖃᐅᔭᖅᑐᓂᓛ ᑕᐃᒪ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᖅ ᐆᒃᑐᖃᓕᕆᕙ? ᓄᓇᕕᒃ, Alaska, ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ. ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ ᐅᓇ. ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ ᐅᓇ. ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᙱᑦᑐᒥᓛ ᐊᑐᕐᒪᑦ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐊᔭᐃᑦᓯᐊᒥ, ᐊᑏᓗᒃᑲᓐᓂᖅ, ᓯᕗᓪᓕᖅ, ᐊᑕᐅᓯᖅ. ᐃᑲ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖓ Elizabeth Foisey, ᖃᐅᔨᓴᖃᑕᐅᔪᖅ, ᓇᖏᖅᑐᖅ. ᓇᓂᕐᒥᐅᑦ, Alaska-ᒥᐅᑦ, Yukon, ᓇᓂᕐᒥᐅᑦ, ᑕᑦᓇᖄᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑦ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᑦᓯᐊᒥᐊᒑ ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᒃᑑᓚᕆᒃᑐᖅ ᖃᐅᔨᒪᔪᒍᑦ. ᓄᓪᓕᖅᐹᖅᑰᖅᑐᖅ ᐅᓇ. ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᖢᓂᐅᒃ ᑎᒥᖓ ᑐᒃᒪᑦ ᓇᑎᕐᒧᑦ ᑖᒻᓇ ᐋᖅᑭᐅᒪᙱᑦᑐᖅ ᐱᙱᑉᐹ. ᐱᖓᓱᐃᕐᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒥᒃᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᓯ. ᖃᑉᓯᓈᖑᓕᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓚᔪᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᓯᓂᙱᑦᑐᑦ, ᖃᐅᔨᓴᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎ ᐊᒃᑐᖅᓯᓐᓂᓗᒃᒪᑦ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᕐᒥᒃ, ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ. ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐱᙱᑉᐸᒍ ᐃᓵᖕᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᐱᑦᓯᐊᖏᑉᐸᑦ. ᑕᖃᑐᐃᑦᑐᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᐋᖅᑭᒃᑯᑦᓯᐊᒥᐊᔪᔪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕈᐊᔪᐊᕐᒪᔪᖅ. ᐃᖢᐊᕆᔭᕐᒥᓂᒃ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᐅᑉ ᐊᑖᓃᑦᓯᐊᓪᓗᒐᐅᖅᐸᑦ ᑕᐃᑲ ᐊᒃᑐᕋᔭᖅᑕᖓ. ᑎᒥᓗᒃᑖᖅ ᐋᖅᑭᒃᑖᖅᖢᒍ, ᐃᒪ ᓈᒻᒪᒋᔪᔪᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑕᐃᑲ. ᐃᓚᖏᓂ ᐱᖅᑯᖅᑐᔪᔪᐃᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᐊᒃᑯᕈᕐᓇᕐᒪᑦ ᐃᓛ. ᑕᐃᑲ Susie Pearce ᐱᙳᐊᖅᑎᒥᓂᒃ, ᐱᓱᔪᐃᖑᖅᑰᕆᓐᓇ, ᑖᕙᓃᕋᐅᔭᖅᑐᖅ ᐅᖃᖃᑎᒋᔪᒑ. ᑕᓪᓖᑦ ᒥᐊᖅ ᐊᐃᓕᒃᑲᓐᓂᕆᐊᕐᓗᒍ ᑕᐃᑲ ᐆᒃᑐᖃᖅᑐᖅ. ᐱᓱᔪᐃᖑᖅᑰᕆᓐᓇ. ᐊᔭᐃ. ᐱᑦᓯᐊᕆᐊᕆᑦ. ᑖᒻᓇ ᑕᐃᒪ ᐊᑖᑕᑦᓯᐊᖃᖅᑐᖅ ᐱᓱᔪᐃ ᕼᐃᐅᕆ ᑕᐅᑐᙱᒥᒃ. ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ ᐃᓚᒌᑦ ᐱᙳᐊᖅᑕᕐᒪᑕ ᓱᓕ. ᐃᓐᓇ ᐊᑖᑕᑦᓯᐊᖓᓂᓕ 1978-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᑖᒻᓇ ᕿᑎᒃᑕᖓ ᐃᕐᖑᑕᖓᑕ 5 feet 4.5 inches ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔮ. ᑕᕝᕙᓕ ᐃᕐᖑᑕᖓ ᐱᓱᔪᐃ ᐆᒃᑐᓕᖅᐳᖅ. ᐱᓱᔪᐃ. ᐊᑏᑦᓯᐊ, ᐊᑏ, ᐊᔭᐃᓪᓚᕆᒃ. ᐊᔪᙱᑦᑖᖑᒐᓗᐊᖅ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓱᓕᐅᖅᑰᐱᐊᖅᐸ. ᐃᖕᒥᓂ ᐃᓚᖏ ᐅᕿᒋᔾᔪᒐᔮᑦ ᐊᒻᒪ ᑐᐊᒡᓕᓯᒪᑦᓯᐊᒥᐊᖅᐳᑦ ᐃᓚᖏ. ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᔪᒍᑦ ᐃᓅᓯᕐᒧᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᐅᖕᒪᑦ ᐃᖃᐃᓕᓴᕐᓂᖅ ᐊᒻᒪ ᑎᒥᒧᑦ. ᐃᓚᒥ ᐱᓱᓘᔭᖅᖢᓂ ᖁᕕᐊᓇᐅᔪᔾᔪᖅ. ᐅᕝᕕᖅᐱᖁᔭᐅᓕᖅ ᒪᒃᑯᑦ. ᐊᒃᑐᕆᐊᕐᓂᐊᓕᕆᕚᑦ. ᓇᓕᐊᑭᐊᕈᓇ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᕈᓇ, ᐊᑏ. ᐊᑏ. ᐊᔭᐃ. ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᖢᓂᐅᒃ ᑐᒃᐹᕐᒪᑕ ᑎᒥᐊᑯᓗᒃ. ᑕᐃᒪ, ᐱᐊᕐᒪᑦ ᓇᓗᓇᙱᓕᕆᕗᖅ. ᓇᒡᓕᖕᓇᑯᓂᐅᒐᓗᐊᖅ ᐊᔭᐃᑦᓯᐊᒥ. ᐃᓐᓇᖄ Yukon-ᒥᐅᑕᖅ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᕆᓐᓇ. ᐅᑯᐊ ᐃᓛ ᐊᐃᖏᑦᑐᖏ ᐊᑐᖅᑕᖏᑦ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᓪᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᓇᓗᓇᖅᓯᔪᒃᒪᑦ ᐃᓛ. ᐱᙳᐊᖅᑐᓯ ᑕᒫᓂ, ᐱᙳᐊᖅᑐᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᑖᒻᓇ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᔪᖅ ᐆᒃᑐᑐᐊᓕᕆᕗᖅ, ᐃᒡᒐᓕᒃ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ. ᐃᓐᓇᑭᐊᕈᓇ. ᐅᕿᒋᒃᑯᓂ ᐃᖕᒥᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐆᒃᑐᖃᖅᑐᑦ, Alaska-ᐅᔮᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ T-shirt-ᖓ ᐊᐃᖏᑦᑐᖓ ᐊᑐᖅᖢᒍ. ᐊᒃᑐᖅᑳᖃᐃ? Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐊᕐᓇᖅ ᓇᓗᓇᐃᑦᑐᖅ, ᑖᓐᓇ ᐊᐃᖏᑦᑐᖓ ᐊᑐᖅᖢᒍ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᓐᓇᖅᑰᖅᑑᕆᒃᒪᑕ ᐊᕐᓇᑦ. ᑖᓐᓇᓕᑭᐊᖅ ᑭᓇ. ᐱᕌᖅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓐᓇ ᐊᕐᓇᖅ. ᐃᒻᒪᖄ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᐅᓇ, ᑕᒪᐅᖓ ᓵᑉᐸᑦ ᖃᐅᔨᓐᓇᕋᔭᖅᑑᒐᓗᐊᕐᒥᔪᖅ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ. Susie ᖃᒡᓕᒋᐊᕐᒪᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᐅᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎᖓ. ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᑕᐃᑲ Susie Pearce, ᐃᓐᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᔪᖅ Arctic Sports ᓄᓇᕗᒻᒥᙶᖅᑐᓂᒃ. ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᒑ. ᑕᐃᑲ ᐅᓐᓂᖅᑑᔾᔪᔪᖅ ᑖᕙᓃᓪᓗᓂ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ ᐅᓇ. ᒪᐅᖓ ᓵᑉᐸᑦ ᖃᐅᔨᓐᓇᕋᔭᖅᑑᒐᓗᐊᖅ. ᑕᐃᒪ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᑖᒻᓇ ᐱᔪᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᒻᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖓ coach-ᖓ Susie Pearce ᑖᕙᓃᒃᒪᑦ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᐅᑯᐊᖅᐳᑦ. ᐊᑏ, ᐊᒃᑐᕈᒃ. ᐅᓐᓂᖅᑑᑎᑦᑎᐊᒑ ᖁᒻᒧᒃᐱᒋᐊᕐᒧᑦ ᑕᐃᑲ ᐊᔪᙱᑦᑎᐊᙳᒐᓗᐊᖅ. ᓇᓕᐊᓐᓈᑭᐊᖅ ᐅᓇ. ᐊᒃᓱᕉᒪᔪᔾᔪᐃᑦ ᒪᒃᑯᐊ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᕈᓕᖅᑰᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᕐᓇᖅ. ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᑎᙳᐊᓐᓇᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒐᖓᑦ. ᐊᔭᐃ. ᑕᐃᒪ ᑎᒎᑎᓕᕆᕗᑦ ᐱᐊᕐᒪᑦ ᑭᓯᐊᓂ. ᓇᐃᔭᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᐃᓐᓇ. ᐃᖃᓗᖕᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᑕᐃᒻᓇ. ᐃᓛ ᓇᐃᔭ. ᐊᔭᐃ. ᐃᕿᑕᐅᕗᖅ ᑕᐃᑲ. ᐴᑯᓗᓂ ᐃᕿᑉᐹ Susie Pearce. ᓇᒡᓕᒋᔮ ᐆᒃᑐᕐᒪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐊᔭᐃᓪᓚᕆᒃ. ᐃᕿᑕᐅᑦᑕᕐᓕᑦ ᐆᒃᑐᖅᑕᖅᑐᑦ. ᐊᔭᐃᓪᓚᕆᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐱᖓᓱᐃᓐᓈᖅᖢᑎᒃ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᖕᒪᑕ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ ᑖᓐᓇᐅᓕᕆᕙ, ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. 1 minute-ᖃᕐᓂᕋᖅᑕᐅᓕᕆᕗᖅ. ᐃᓛ ᐊᕿᒪ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᓗᒃᑕᖓ ᑕᐃᑲ ᖁᓛᓂ ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᓇᑦᑎᙳᐊᓐᓇᖅ. ᑭᓇᐅᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑖᒻᓇ, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᑕᒻᒪᙱᓐᓂᕈᒪ. ᓄᖑᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐊᒥᓱᙳᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐱᔫᒥᓱᒃᑑᒐᓗᐊᖅ, ᖃᓄᖅᑑᖅ ᐃᓐᓇ ᐊᒃᑐᕐᓕᐅᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᐱᖅᐸᓗᖁᔨᓕᖅ ᒪᖁᒃᑲᒃᐸᖅᐹᖅᓯᒃᑯ ᐊᑏᓕ. ᐃᓐᓇᓐᓈᑦᑎᐊᖅ. ᐊᔭᐃ. ᐊᖅᑎᖏᒐᔮᑦᑐᐊᕆᕚ. ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᓯᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑖᕙᓃᓯᒪᐸᓈᒪᕋᑉᓯ ᑯᔾᔪᐊᖅᑐᖓ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑕᔪᓚᐅᕋᑉᑭᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᔾᔪᐃᑦ. ᑖᓐᓇᓕᖃᐃ NWT-ᒥᙶᖅᑰᖅᑐᖅ ᐅᓇ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. Fort Simpson-ᒥᐅᑕᐅᔮᑯᓂ. ᑕᐃᒻᓇᐅᓐᓂᖅᐸᑦ ᑖᒻᓇ ᓄᑕᕋᕇᒃ, ᓄᑕᕋᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᓇᒃᓴᖅᖢᓂ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅ. ᐱᙳᐊᕆᐊᕌᖓᑕ ᓄᓕᐊᖓ ᐊᐅᓪᓚᖅᓯᒪᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᓄᑕᖅᑭᕆᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᔭᑎᐊᖅ ᐱᖓᓲᖅᑰᖅ ᓄᑕᕋᖏᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅ ᐱᔾᔪᒍ. Fort Simpson-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑕᐃᒻᓇ. ᐊᔭᐃ. Chris Stipdonk ᐃᓛ Fort Simpson-ᒥᐅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᓕᖅᐸᖃᐃ. ᐊᖅᐸᓐᓂᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᐅᓪᓚᒃᑯᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ ᐃᖃᐃᓕᓴᖅᓯᒪᐃᓐᓇᔪᔪᖅ ᐅᑭᐅᓗᒃᑖᖅ. ᐃᓛ Chris Stipdonk ᑕᐅᑐᒃᓲᓕᖅ. ᐊᖑᑎᓂ ᐃᓛ. NWT-ᒥᐅᑕᖅ ᑕᐃᒃᓇ ᐊᖑᑦ. ᐅᖃᐅᓯᑦᑎᓐᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᖏᓐᓇᑉᑕ ᑖᒻᓇ ᐊᒡᒐᒻᒧᑦ ᑎᑭᐅᑎᒋᐊᕐᓂᖅ ᓚᓯᒪᔪᖅ ᑎᑎᖅᑲᖅ ᐅᖃᓕᒫᖅᓯᐸᕋ. ᑕᕝᕘᓇᓕ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓯᒋᐊᖅᑐᖅ, ᐊᒃᑐᖅᓯᒋᐊᖅᑐᖅ. Chris-ᖄ ᐊᒃᑐᖅᓯᕙ ᑐᒡᓕᕆᓕᖅᑰᖅᑖ ᐊᔭᐃᖅᑰᖅᑕᖓ. ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᒐᔮᓪᓗᓂ ᑕᐃᒪ ᐱᔫᒥᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅ. ᑕᐃᑲ ᐃᓚᒌᑦ ᐅᖃᐅᔾᔨᔨᖓ ᑖᕗᙵᖅᐳᖅ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᕈᓕᖅᑰᖅᑐᖅ ᐅᓇ. ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᐊᒃᑐᕐᓂᐊᒐᒋᑦ ᐃᓱᒪᐅᔭᕐᓇᕐᓕᐊᖅ ᐊᔪᙱᑦᑐᖓ. Chris ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᖑᑎᓂ. ᐊᖅᑎᖏᒐᔮᖅᐹ, ᑕᐃᑲ ᑎᒎᑎᔪᖅ, ᑕᐃᑲ Chris Stipdonk, NWT-ᑯᓐᓂᙶᖅᑐᖅ ᕿᑎᒃᑎᖓᑦ. ᐊᒥᓱᐊᖅᖢᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᕐᓂᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᒃᓇ. ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᔪᔪᖅ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒻᓇ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ ᐅᖃᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐃᓂᐊᕐᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. 2026, ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ. ᑲᑎᙵᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᑦ ᓇᑭᓗᒃᑖᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᑖᕗᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᑕᐅᑑᔭᒐᓯ. ᐅᑉᓗᖓ 3, ᐱᖓᔪᒋᓕᖅᑕᖓᑦ, ᐅᑉᓗᒥ ᓇᑦᓯᐊᖅ 10, 2026. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐅᖃᓗᖕᓂᓗᒃᑕᕈᑉᓯ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᕙᒻᓄᑦ ᐱᒋᐊᕈᑉᓯ ᑖᒻᓇ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᕋᓄᑦ ᖃᖓᓪᓗᒋᒃᑲᒥᒐ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᓯ. ᑕᕝᕘᓇ ᐅᖃᖅᑐᓂᒃᑯᑦ ᐱᑦᓯᐊᕈᐊᔪᐊᕋᒪ ᐅᐃᒻᒪᐃᓇᕙᑉᐱᖓ. ᐃᒪ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᕼᐋᑭᑦᑐᐊᓘᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, basketball, volleyball-ᓗ, ᐊᒃᑯᑦ, ᐊᒃᑯᒪ. ᑎᑎᖅᑲᓂ ᑕᐅᑐᒃᖢᑎᒃ ᑕᐃᑲ ᐋᖅᑭᒃᑰᔪᓇᕐᓕᐊᑦ. ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. Kyle ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᐃᑎᓕᓂᑦ ᑖᒻᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᑦᓯᐊᓪᓗ ᒪᔭ coach-ᑦᓯᐊᓪᓗ ᔪᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᓂ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᓂ. ᐊᐅᓪᓚᖃᑎᒋᐅᔭᐃᓇᒪᓗᒃᑖᑦᑎᐊᖅ. ᐃᐊᖅᐳᒃᑕᐅ, ᐊᔭᐃ, ᑖᒻᓇ Kyle ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᓇᐃᑦᑐᓈᖑᒐᓗᐊᖅᓱᓂ ᒥᓯᓐᓂᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑕᐅ. ᐃᒡᒐᓕᒃ ᑖᒻᓇ ᐱᔪᒥᓇᑯᓂ, ᐅᓇᖃᐃ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᑲᐃᕕᖅᑲᔭᓚᐅᕐᒪᓘᓐᓃᑦ ᐊᒃᑐᓗᐊᒥᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᖑᐊᓐᓇ. ᔭ, ᐸᑉᐸ, ᐊᔭᐃ. ᑕᐅᑐᔾᔪᐊᖅᐸ ᐊᒃᑐᕈᐊᖅᑐᓂᐅᒃ. ᐃᓱᒪᔪᖅ ᐊᒃᑐᖅᑑᓗᐊᒐᒋᑦ. ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᕈᓇ. ᐊᓱᐃᓛ. ᓂᐱᖃᖁᔨᓕᖅᐳᖅ, ᐊᑏ. ᑐᓇᑦ ᐋᑭᐊᒃᑯᑦ. ᐊᒃᑐᕆᐊᕈᒃ. ᐊᔭᐃᖑᒐᓗᐊᖅᑕᐅ, ᐊᒃᑐᙱᒐᔮᕐᒥᔭᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᑲᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᖢᑎᒃ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᔪᔪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑭᑐ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᓚᒃᑲᓐᓂᕐᒪᖔᑕ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᒪᓕᒃᖢᒋᑦ. ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᒃ ᐃᓛ ᐆᒃᑐᔪᖕᒪᑕ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᒍ, ᑐᒡᓕᐊᓂ ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᒍ, ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖑᓕᖅᐸᑦ ᐊᒃᑐᖅᐸᒍ ᐃᒪ ᐊᑕᑐᐃᓐᓇᕋᔭᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐅᓇᓕ ᑭᓇ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑯᓗᒃᑭᐊᖅᑕᐅᖅ ᑕᐃᑦᓇ. 1 minute-ᖃᕐᒪᑦ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓕᖅᐳᖅ. 1 minute ᐅᖓᑕᐅᑉᐸᑦ ᐲᕐᓂᐊᖅ. ᑖᒻᓇ ᐱᓂᓗᒃᑕᖓ ᐅᖃᕋᔭᖅᑐᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᖅᑕᐃᑦ ᐊᑕᓕᖅᐳᖅ, ᑐᒡᓕᐊᓂ ᑕᐃᒪ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᓕᖅᐳᑎᑦ. 1 minute. ᐋᖅᑭᒃᓱᓕᖅᐳᖅ. ᑕᑯᒋᐊᕐᓂᓗᒃᐹ ᓇᓃᒻᒪᖔᑦ. ᐋ! ᐊᒃᑐᙱᑉᐹ. ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒫᓃᑦᑐᑦᑕᐅᖅ ᒥᐊᓂᖅᓯᑦᓯᐊᖅᑐᑦ, ᑎᑎᕋᑦᑎᐊᖅᓯᒪᒐᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐅᔾᔭᖅᑐᒐᐅᒫᔪᔪᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᑎᖏ ᐋᖅᑭᐅᒪᒐᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑭᓇ ᓵᓚᖃᖅᑑᑉ ᐊᑎᖓ ᐃᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦ. ᐊᔪᙱᓚᖅ, ᕿᓇᑲᓛᖅᑕᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᐊᖑᑦ, ᐅᓇᓕ ᐊᕐᓇᖅ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᙱᑕᕋ. ᐊᒃᑐᖅᓯᑦᔪᔭᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᐊᔪᙱᑦᑐᑦᔪᔭᖅᑐᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑎᒥᓗᒃᑖᑦ ᖁᕝᕙᕐᓗᒍ, ᑖᓐᓇ ᐋᖅᑭᐅᒪᓗᒍ, ᑖᓐᓇᓗ ᑕᓕᖅᐲᑦ ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ ᓴᐅᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᕝᕙ ᑕᓕᖅᐲᑦ ᐊᑐᕐᓗᒍ, ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᑦ, ᐊᒃᑐᕈᕕᑦ ᐃᒻᒪ ᐊᑕᓇᔭᖅᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂᓕ. ᑕᐃᑦᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕗᖅ, ᐃᒡᒐᓕᒃ ᐋᑭᓐᓇᑦ ᓈᑭᐊᕆᑦ, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᙱᓐᓇᖅᐸᑦ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑦ ᓈᑭᐊᖅ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕈᒫᕐᒥᔪᖅ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒋᐊᓕᖅᐸᑕ ᑭᑐᒃᑭᐊᖅ. ᐊᔪᙱᑦᑐᑦ ᐅᐃᒪᒃᑯᐊ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. ᑕᕝᕙ ᐃᕿᖕᓂᐅᔭᖅᐸᒃᑐᖅ. ᐃᓚᒌᖕᓂᖅ ᐊᑐᓪᓚᕆᒃᑐᖅᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ, ᓯᕗᓪᓕᐅᔨᓂᖅ ᖁᕕᐊᓇᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, ᓵᓚᐅᒐᓗᐊᕈᕕᑦ ᖁᕕᐊᓱᒃᑐᐃᓐᓇᕆᑦ, ᐆᒃᑐᒃᑲᓐᓂᖅᑕᕆᑦ. ᑭᓇᑭᐊᑕ ᓘᒃᑐᑎᕆᕙ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕗᖅ. ᐃᑎᖅᑯᖅᑐᓕᒪᒋᓐᓇᕐᓂᐊᑦ. ᖁᕝᕙᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᓇᓗᓇᑯᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᒃᑐᖅᑰᕐᒪᒍ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᔪᖅ ᑕᐃᒪ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓱᓕ ᐱᙳᐊᖅᑐᐃᑦ. ᐅᖓᑕᐅᖅᑰᕋᓗᐊᖅᑕᖓ. ᑕᑭᓂᖓ ᓇᓃᒻᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᔪᐊᕐᓇᕋᓗᐊᑯᓂ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑖᒻᓇ, ᐊᐃᖏᑦᑐᖓ ᐊᑐᕐᓗᒍ. ᐊᕐᓇᓂ, ᐊᖑᑎᓂᓪᓕ ᑕᐃᑲ Chris-ᖑᖅᑰᖅ ᓴᒡᓗᙱᓐᓂᕈᒪ. ᑭᓇᑭᐊᕆᓐᓇ. Chris-ᖑᔮᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᖑᑎᓂ. ᐱᑦᓯᐊᙱᒐᔮᖅᐳᖅ. 2023-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦ Fort McMurray-ᒥ ᕼᐋᑭᑦᑐᓂ ᐅᖃᖅᑎᐅᖃᑎᒋᓚᐅᖅᓯᒪᔭᒃᑲ ᐳᔾᔫᑦ ᑯᓱᒐᖅ ᐊᒻᒪ Darren Ikakhik, 12 ᖄᖏᓕᖅᑐᒍ ᐊᐃᓵᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ gold-ᑖᒫᑦᑐᐊᖅᑕ ᕼᐋᑭᑦᑐᕗᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᓛᔅᑲᒥᒃ ᓵᓚᖃᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᓂ ᖁᕕᐊᓱᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᒫ ᐊᔪᙱᑯᓂ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ ᐊᔪᙱᓗᐊᓚᐅᑯᓂ. ᑖᓐᓇ ᐃᖅᑲᐅᒪᕙᕋ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᒥᐊᓂᖅᑭᔨᖏᑦ ᒥᐊᓂᖅᑭᑦᓯᐊᖅᑐᔪᒻᒪᑕ ᖁᕕᐊᒋᔪᒃᑕᕗᑦ. ᑐᕿᑦᑐᐊᖅᑰᕆᕗᖅ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᖕᒪᑕ ᐊᒥᓲᙱᑦᑐᓐᓈᖑᓖᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑕ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᓗᒑ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ, ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ ᐊᑎᓕᒃ One Hand Reach. ᐄ, ᐅᓇ ᐊᐃᙱᑦᑐᖓ ᐊᑐᖅᖢᒍ. Alaska-ᒥᐅᑕᐅᔮᓪᓚᕿᑦᑐᖅ ᑭᓇᓐᓈᑭᐊᖅ. ᑏᑐᔭᒻᒫᕈᓂ ᑏ ᒪᒪᖅᑯᓂ, Tetley Tea. ᐊᒻᒪᕆᒃ. ᐊᕐᓇᓂ ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᕋᓕᕆᕗᖅ. 5 feet ᐹᖑᓕᖅᑯᐊᒪ 40 something, ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᖃᓄᑭᐊᕐᓇ ᑕᒃᑎᒃᑯᖅ. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᕆᓛᒃ. ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ 4 feet 8 inches, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ 2024-ᖑᑎᔾᔪᒍ Ali Johnson, Alaska. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ. ᐊᒃᑐᙱᒻᒪᒍ ᑖᒻᓇᓐᓈᖅ ᐲᕆᕗᖅ, ᓇᓗᓇᐃᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒍᑎᔭᖅᑐᕌᖓᑕ ᐊᒃᑐᙱᑕᖓ ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᓂ. ᐅᑯᐊ ᓄᓇᖅᑲᑎᒌᖅᑰᕐᒪᓂᒃ. ᐊᓕᖅᑎᓯᒪᔪᓐᓈᖅ ᑖᒻᓇ ᑭᓇᑭᐊᖅ. ᓴᐅᒥᖕᒧᖅᖠᖅ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐆᒃᑐᕋᓕᖅᐳᖅ. ᐊᖑᓯᓂᓗᒃᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ 4 feet 8 inches-ᒧᑦ. ᐊᖑᑏᓪᓕ 5 feet 7 inches-ᒧᑦ. ᖁᒃᓴᑦᑕᖅᑳᑎᓐᓇᒋᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐱᒋᐊᔪᔪᑦ. ᐃᓐᓇᒥᒃᑭᐊᕐᓇ ᕿᓂᖅᑐᓐᓈᖅ ᓱᒥᓇᖅ ᕿᔨᖓᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᐃᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᓄᖑᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑎᒃᑏᑦ, ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ, ᑖᒻᓇ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᓗᒃᑐᑦ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᕐᒥᒃ. ᐊᒡᒐᒧᑦ ᑎᑭᐅᑎᒋᐊᕐᓂᕉᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᖅᐳᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᒐᓗᐃᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑐᑭᓯᐊᒍᑉᓯ ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ. ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑕᕝᕘᓇ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᒃᑯᑦ ᐃᓛᒃ ᖃᐅᔨᓐᓇᖅᑕᓕᕐᒪᑦ ᑭᑐᓵᓚᒃᑲᕌᖓᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᑎᑎᕌᓚᔪᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᔪᔪᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᖁᙱᐊᖅᑐᓯ ᐃᕐᖑᑕᐃᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᕐᓂᖅᐸᑦ ᐃᓗᓖᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᕝᕘᓇ TV-ᒃᑯᑦ, ᐅᕙᒍᒃᑯᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑎᔾᔪᓯ. ᐃᓵᒃᓯᒪᐱᑦᑐᐊᓕᕋᓗᐊᖅᐳᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᕐᓇᖅ. 1 minute-ᑕᒎᕐᒪᑦ ᑕᐃᒪ ᐋᖅᑭᒋᐊᓕᖅᐳᖅ. ᐊᒃᑐᕈᐊᑦᓯᐊᒻᒫᖅᑐᒍᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. 1 minute-ᖃᖅᑐᑎᑦ. ᑕᐃᑲ ᐊᖑᑦ ᓯᕗᓂᐊᓃᑦᑐᖅ ᐅᓐᓂᖅᑑᑎᕚ. 1 minute ᐋᖅᑲᖅᑐᖅ ᖃᐅᔨᒪᓕ. ᐊᔭᐃᖅᑰᒐᓗᐊᖅ. Alaska-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᐃᓐᓇ. ᐊᔭᐃᖑᒐᓗᐊᖅ. ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᖅᐸᒃᑭᐊᖅ ᑕᕝᕙ. ᑎᑎᖅᑲᓐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᔪᖕᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᐃᑦ. ᐊᒥᓱᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᓄᑕᕋᕐᒥᓂᒃ ᒪᓕᒃᑐᑦ. ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᖕᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ Whitehorse-ᒥᐅᑕᓄᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᑦᓯᐊᕐᒥ ᓄᑕᕋᕇᒃᖢᑎᒃ ᒪᓕᒍᐊᕐᓇᖅᑐᑎᒃ. ᐊᓈᓇᒋᓚᐅᖅᑕᕋ CBC-ᒃᑯᑦ ᑐᓵᔪᓚᐅᕐᒪᑦ, ᓄᑲᕋ ᐃᓛᒃ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ. ᑕᐃᑲ ᑕᒫᓃᑉᐳᖅ ᐃᑲᔪᖃᑕᐅᓪᓗᓂ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᓕᖅᐳᖅ. ᐅᑭᐅᑦ ᖃᑉᓯᑲᓪᓚᐅᓕᕐᒥᔪᑦ. ᑎᑭᑦᓴᕌᖓᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᖏᑦ ᖁᕕᐊᓇᔪᓚᐅᖅᑐᖅ, ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᑦ. ᓄᑲᕋ ᑎᑭᑦᓯᐊᕌᖓᓪᓗ ᖁᕕᐊᓱᔪᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. ᐊᒥᓱᔪᐃᑦ ᐃᓛᒃ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᐳᑦ. ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᓕᖅᐸᒃᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ. ᐅᑉᓗᒥ ᑕᐃᒪ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᓱᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑕᕝᕗᖓᓗ ᑕᐅᑐᖕᓂᕈᑉᓯ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕆᕙᓯ. ᐅᑉᓗᒥ ᐱᖓᔪᐊᓐᓂ ᐱᙳᐊᓕᖅᑐᑦ, ᐅᑉᓗᖓ ᐱᖓᔪᖓᑦ. ᐅᑉᓗᒥ ᐃᓛᒃ ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026. ᑕᒫᓂ ᑕᐅᑑᔭᖅᐳᓯ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂᒃ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon. ᑏᖁᑎᒐ ᐃᒪᐃᓕᕐᒪᑦ ᒪᒪᕋᓗᐊᖅᑯᓂ. ᑏᑦᓯᐊᔪᐊᖅ Tetley Tea, ᑏᑕᖃᕋᑎ. ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᑕᐃᑲ ᐅᖃᕆᐊᕐᒥᓂᐊᓕᕐᒥᔪᖅ Nicole Johnston, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᑐᔪᐃᑦ ᐱᙳᐊᓕᓂᓐᓈᑦ. ᓄᖅᑲᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑰᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓱᓗᓕᕐᒪᑕ, ᐱᓱᓗᒃᑕᐃᓕᑦᓯᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᑖᒻᓇ ᓇᑎᖅ ᓴᓗᒪᖁᑉᓗᒍ. ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᑖᓐᓇ Nicole ᐅᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᑦ ᒥᖅᓱᖅᑕᐅᕙᖕᒥᔪᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓄᑦ, ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᑐᓪᓗ. ᖃᓄᐃᑦᑑᒪᖔᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᒃᑎᒃᓲᔭᕆᐊᖃᕐᒪᖔᑕᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒃᑕᐅᔭᕆᐊᖃᒻᒫᕐᒥᔪᑦ ᒥᖅᓱᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓄᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ. ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᓯ ᑕᒫᓂ Whitehorse-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ. ᑯᐃᑭᓂ ᐊᒥᓱᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐊᒻᒪ ᓯᓚᖓ ᐱᑦᓯᐊᑐᔪᔭ, ᓯᓚᑦᓴᐅᔭᕌᖓᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᖅᑲᔪᐊᖏᑦ mountains-ᖏᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ. ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐸᒥᖅᓴᕋᒪ ᑖᕗᖓᒥᐊᔪᐊᖅ ᑕᐅᑐᖕᓇᖅᑐᒥᒃ ᑖᕗᙳᐊᖅᑐᓂ ᐃᑉᔭᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. Mountains-ᖏᑦ ᐊᒥᓲᓗᐊᕐᒪᑕ. ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᒥᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᕙᓪᓕᐊᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᑲᑎᒍᑦ ᒪᓕᖕᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ. ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᒫᓐᓇ ᓇᓗᕗᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᒫᓂ Whitehorse-ᒥ. ᑎᑎᖅᑲᓂᒃ ᐃᓛ ᐅᑕᖅᑭᔪᒍᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ. ᖃᓄᐃᓐᓇᔭᕐᒪᖔᖅᑲᐃ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᑦ. ᑕᐃᓐᓇ Gurley. Veronica McDonald. ᐊᒡᓗᔪᖔᖅᐸ Gurley-ᐅᙱᒻᒪᖔᖅ ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᐅᓇ. Alaska-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖓ Candace. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᐅᔭᔪᔪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓛ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᒻᒫᖅᐸᑕ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓂᒃ, ᑎᑎᕋᑦᓯᐊᖅᓯᒪᖕᒪᖔᑕ ᐊᑎᖏᑦ, ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᒻᒫᔪᔪᑦ. ᐱᖓᓱᐃᖅᓱᕐᓗᓂ ᐃᓛ ᐱᔪᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐊᒃᑐᙱᒃᑯᓂ, ᑐᒡᓕᐊᓂ ᐊᒃᑐᙱᒃᑯᓂ, ᐱᖓᔪᐊᓐᓂ ᐊᒃᑐᖅᐸᒍ ᑖᒻᓇ, ᓈᒻᒪᒐᔭᖅᑐᖅ. ᐅᓇᖃᐃ Alaska-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᐅᓇ. ᐋᖅᑭᐅᒪᓂᓗᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᓂᑦᑕᐅᖅ ᐱᔪᖅ. ᖁᒃᓴᑦᑕᕌᖓᑕ ᑕᐃᑲ ᖃᓄᐃᓚᕙᙱᒃᑳᖅᑐᓂ ᑭᓇ ᖁᒃᓴᑦᑕᕌᖓᑕ ᓄᖅᑳᓚᔪᔪᑦ, ᑕᐃᑲ ᐃᒥᕐᓂᓗᒃᐳᖅ. ᐊᒃᑐᕈᔪᐊᕐᒪᒎᒐᓗᐊᖅ ᐃᓛ. ᐅᓇ Alaska-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᐊᕐᓇᓂ ᑖᓐᓇ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖑᓕᖅᑰᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ ᑕᒪᒃᑯᐊ. ᐱᖓᓱᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᒫᕐᒪᑕ. ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᓯ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse. ᐊᒻᒪ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᕐᓇᖅ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ ᑭᖑᓪᓕᖅᐸᐅᓕᖅᑰᖅ ᖃᑕᐅᒪᓄᓚ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ ᓈᖅ. ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᒐᓗᐊᕌᖓᑕ ᑕᐅᑐᒃᑐᖓ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ ᓇᓇᒃ ᒥᓅᔭᒻᒫᔪᑦ ᓄᑕᖅᑲᑦ. ᑕᐃᑲ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖓ Candace Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᐅᓚᔨᕙᕋ. Coach-ᒋᔭᐅᔪᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ Candace Alaska-ᒥᐅᑦ ᐊᕐᓇᓂ. ᖃᓄᐃᑦᑐᓐᓈᖑᒃᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᑦ ᓱᓕ. ᑕᐃᑲᑦᑕᐅᖅ ᓇᑎᕐᒦᑦᑐᖅ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᑕᖃᐃᖅᓯᓚᐅᒐᔭᖅᑰᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖑᓕᖅᑰᕐᒪᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ ᐊᒥᓲᔪᑦ ᓱᓕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑕᖓᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐊᖑᑎᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᖏᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ 2008 ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᑦᔪᒍ ᑕᐃᑲᓂ South Slave-ᒥ, 5 feet 7 inches. Drew Bell, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ, ᑖᒻᓇ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ gold-ᒥᒃ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᓂ 2024 ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᔪᒍ ᐃᓛ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ Ali Johnston, 4 feet 8 inches ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᔪᖅ. 2016-ᖑᑎᑦᔪᒍᓕ ᐅᑭᐅᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᒃᑯᑦ, ᐊᔾᔨᒌᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒥᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᑐᒃ ᐊᖑᑏᒃ, ᑖᒻᓇ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᒃ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᖅ ᑕᐃᒃᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. Drew Bell ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ Matt Johnston Yukon-ᒥᐅᑕᖅ, ᑖᒃᑯᐊ 5 feet 6 inches ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒃ. ᐅᓇᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ 1978-ᖑᑎᑦᔪᒍ, 5 feet 4.5 inches, ᑖᒻᓇ Harry Towtongie ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ, ᑖᒻᓇ record-ᖃᖃᑕᐅᔪᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑦᑕᕐᓂᑕᑦ ᑕᐅᑐᒡᓗᒋᑦ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓯᒪᕗᑦ ᐅᖃᖅᐸᒃᑲ. 1978-ᖑᓐᓂᖅᐸ ᑖᒻᓇ Harry Towtongie Northern Games-ᑎᑦᔪᒋᑦ, ᑕᐃᑲᓂ Eskimo Point-ᓛᒎᑎᑦᔪᒍ ᐊᕐᕕᐊᓂ, ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᓯᐊᒥᐊᖅᓯᒪᖕᒥᔪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ. ᐊᓈᓇᒐ ᐱᙳᐊᕐᕕᖕᒥ ᓴᓂᖅᑎᐅᓚᐅᕐᒪᑦ, ᓯᒑᖃᑕᐅᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖔᒡᓛᑦ ᐊᓈᓇᒐ ᐃᑲᔪᖅᖢᒍ, ᖁᕕᐊᓐᓂᕆᐅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᔪᖅ. ᑐᐱᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᒥᓲᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᐅᓚᔨᔪᖔᒡᓛᑦ. August-ᒥᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᐃᒻᓇ ᐊᐅᓚᔨᒍᒪ. ᓂᐸᐃᖁᔨᕗᑦ ᐃᓛ. ᐊᒃᑐᖅᓯᓂᓗᒃᑐᖅ ᓱᓕ ᑖᒻᓇ. ᐊᒃᑐᒑ. ᐃᕿᑕᐅᒻᒪᕆᒃᐳᖅ. ᖃᓄᐃᓕᓂᐊᖅᐸᖅᑲᐃ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ. Alaska-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑎᕆᖕᒪ. ᐊᒡᓗᖏᓐᓂᕈᒪ. ᓇᓗᓇᑯᓂ. ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐃᓛ Alaska ᓇᒧᓗᒃᑖᕐᓕ ᕿᑎᒋᐊᖅᑐᔪᖕᒪᑕ ᓄᓇᒃᑯᐊᕈᑎᖃᖅᖢᑎᒃ ᑕᕝᕙ ᐊᔪᙱᑦᑑᔪᕗᑦ, ᐃᖃᐃᓕᓴᖅᑕᐅᑦᓯᐊᖅᖢᒋᑦ, ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᓕ ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ ᓄᓇᕗᒻᒥ, ᑎᖕᒥᓲᒃᑯᐊᕐᓗᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᖓᑕᓗᑕ ᓇᒧᐊᒋᐊᕈᑉᑕ, ᐊᑭᑐᔪᐊᖅᖢᓂᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᖕᒥᓲᕈᑎᑦ. ᓄᓇᒃᑯᐊᕈᑎᒃᑯᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐅᓪᓚᓗᕿᐅᔭᔪᖕᒪᑕ. ᐃᑲᕐᕋᑦ ᐊᒥᓲᒐᓗᐊᖅᐸᑕ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ bus-ᑰᓘᓐᓃᑦ ᐊᑭᕋᕇᒃᐸᒃᑐᑦ ᓄᓇᖅᑲᑎᒌᑦ Alaska-ᒥᐅᑕᐃᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᔪᕗᑦ ᐅᑭᐅᓗᒃᑖᕐᓕ ᐱᙳᐊᔪᖕᒪᑕ. ᑕᐃᒻᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑖᕙᙵ Manitoba-ᒥᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓐᓄᑦ ᖃᖒᑭᐊᕋᒻᓇ ᐱᔪᒫᖅᐳᖅ. ᐃᓗᐊᕋᔭᕐᒥᔪᖅ ᓇᒧᒥᐊᔪᐊᖅᑕᐅᖅ ᐆᒃᑐᖅᑕᕋᔭᕋᑉᑕ. ᐊᔭᐃ. ᐊᒡᒐᐅᑖᖅ ᖃᓄᐃᓕᖕᒪᒃᑭᐊᖅ ᐱᓂᕐᓗᖕᒪᑦ ᑎᒎᑎᔭᐅᓕᖅᐳᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᖢᓂᓗ ᑖᒻᓇ. ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᕋᓕᕆᕗᖅ, ᐅᓇᖃᐃ ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ gymnastics-ᓂᔾᔪᐃᑦ, ᖃᓄᑭᐊᖅ ᐅᓇ ᐅᖃᕐᓂᐊᓕᕆᕗᒍᑦ gymnastics, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᑉᓗᓈᑦ Olympics-ᒥ ᐱᙳᐊᒎᔪᔪᑦ, ᑕᕝᕙᐃᓂ ᕿᔫᑉ ᖄᖓᒍᑦ ᒥᓯᒃᑕᖅᖢᑎᒃ, ᐳᔭᐅᑦᑕᖅᑑᔭᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᔪᔪᑦ, G I-ᑎᒥ ᐱᙳᐊᔪᓐᓃᑦ. ᐊᕼᐊ, ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᖅ ᐃᓕᑕᕆᕙᕋ, ᐊᑖᑖᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. Gymnastics-ᓗᕿᓂᒃ ᐱᙳᐊᕌᖓᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᐱᒋᐊᕌᖓᑕ ᐊᔪᙱᑦᑎᐊᒥᐊᔪᔪᑦ ᐊᑕᐅᖄ ᑎᒥᒥᖕᓂᒃ ᐅᕿᒋᔪᒐᔮᑦ, ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕌᖓᑕ gymnastics-ᓂ ᑖᒻᓇ. ᑐᐊᑦᑐᖅ ᕿᔪᕋᐅᔭᖅ ᑕᐃᑲᓂ beam-ᓈᒐᐅᔪᖅ ᐃᓕᑦᓯᐊᕌᖓᑕ ᐊᒡᒐᖏᑦ ᖁᒻᒧᒃᓯᒪᕋᓗᒡᒍᑎ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓄᖑᓗᕿ ᐱᔭᕌᖓᑕ ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᑐᐊᔪᖕᒪᑕ gymnastics-ᔪᖕᒪᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑖᒻᓇ ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᖅ ᐊᑖᑕᖓ ᐃᓛ ᐃᒻᓇ ᑭᓇ. ᑕᐃᑲᓃᓐᓂᕐᓕᐊᕐᒥᔪᖅ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖃᑕᐅᓯᒪᔭᕋ 2023-ᒥᐅᖅᑰᖅ, 2024-ᖑᖅ ᐃᓛ ᐊᑖᑕᖓ. Yeah, ᖃᖅᑐᕆᕙ. ᓇᐅᒋᓐᓇ ᐊᑖᑕ? ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᐱᒋᔪᖅᑰᖅ ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ. ᐃᓛ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᓂᒃ ᓄᔭᓕᒃ ᐊᐅᓚᔨᓕᖅᐸᕋ ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᖅ. ᐅᖃᓚᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᔪᑦ ᐅᖃᕆᐊᕈᒫᖅᑐᑦ 4 feet ᐅᖓᑖᓃᓕᕐᓂᕐᓕᐊᖅ. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᓂᓗᒃᑕᖓ ᐃᓛ 4 feet 8 inches. ᑖᒻᓇ Ali Johnston, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ 2024 ᐱᙳᐊᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒻᓇ ᓵᓚᒋᓂᓗᒑ. ᐃᓐᓇ ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᓐᓈᖅ ᐃᓕᑕᕆᓕᖅᐸᕋ. ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕋᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐃᓛ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᓇᓃᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᓇ, 4 feet 8 inches-ᖑᖕᒪᑦ ᐃᒻᒪᖄ 4 2, 4 4. ᐅᖅᑯᓚᐅᓯᒪᓕᖅᐸᐅᒃ. ᐅᖃᓚᙱᒻᒥᔪᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᐊᓂᓪᓚᑖᖅᐸᑕ. ᐊᒻᒪ ᖄᖏᕌᖅᐸᒍᓗᓂ ᐅᖃᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᒃ ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᓕᖅᑕᖓ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᓂ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᖅ 2024 ᐱᙳᐊᓗᐊᖅᑎᒍ 4 feet 8 inches-ᒧᑦ. ᐊᑏ ᕿᒪᑦᓯᐊᒥᐊᕋᒃᑯ ᑖᒻᓇᓈᖅ, ᐊᔪᙱᑦᑐᓐᓈᖅ. ᐊᐃᓛ. ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᓪᓚᕆᒃᑐᖅ. ᑲᙳᑦᑕᒻᒪᓐᓈᕈᓇ ᑭᓇ ᐊᑖᑕᖓᑕ ᓇᒡᓕᒋᔮ ᐊᖓᑦᑕᐅᖅ ᐊᕿᒪᒋᔭᐅᔪᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᖁᕝᕙᒃᑲᓐᓂᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᖅ. ᐃᓱᒪᖅᓱᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐆᒃᑐᒃᑲᓐᓂᕈᐊᕐᓂᖅᐸᑕ. ᓇᐅᒋᓐᓇ ᐊᑖᑕᖓ? ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᔪᒍᑦ taken away towards me. ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ. ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓂᓗᒃᑕᖓ, ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒃᑕᖓ ᐃᓛ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ one hand reach. ᐱᔪᒥᑦᑕᖅᑐᓐᓈᖑᒐᓗᐊᕆᕗᖅ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ? ᐊᑎᖅᑭᔪᐃᕋᑉ ᒪᒥᐊᓇᓪᓗᑯᓂ. ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᑐᖕᒪᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᙱᑉᐳᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐆᒃᑐᒐᖓ. ᐊᒡᒐᒻᒧᙵ ᑎᑭᐅᑎᒋᐊᕐᓂᐊᖅ. ᑖᒻᓇ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᖃᓕᒫᖅᐸᕋ. ᓂᐸᐃᓕᑦᓯᐊᒥᐊᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᓐᓈᖑᔪᖕᒪᑕ. ᑖᓐᓇ ᑭᖑᓪᓕᐅᓕᖅᑰᕐᒪᑦ ᐊᕐᓇᓂ. ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᓐᓈᖅ. ᖃᑉᐸᓂᒃᑯᑦ ᐅᑉᓗᒥ ᕿᑎᖕᓂᐊᓗᐊᖅᐸᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ. ᖃᓂᓚᐅᖅᐳᖓ, ᐊᔭᐃᖑᒐᓗᐊᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑐᓐᓈᖅ ᖁᖑᑐᐃᓐᓇᔪᔪᖅ ᐊᒻᒪ ᑲᙳᑦᑕᓐᓈᖅ. ᑕᐃᑲ ᖃᐃᒥᐊᓂᖅ ᐃᔨᒋᖅᑰᖅᑕᖓ ᓇᓗᕗᖓ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑰᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑦ ᑖᒻᓇ ᔫᑳᓐᒥᐅᑦ. ᓈᒻᒪᒃᓴᓕᖅᑰᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ. ᐋᓐᓂᕈᐊᙱᓪᓗᓂᓗ. ᑎᒎᑎᔭᕌᖓᑕ ᑕᐃᒪ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᓄᖅᑲᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ, ᐅᑉᓗᖓ ᐱᖓᔫᓕᖅᑐᖅ ᐅᑉᓗᒥᓗ, ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑎᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᓯ. ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᖅᑰᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᒃᑎᐊᓕᖅᐳᑦ. ᐱᙳᐊᕈᓯᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓕᐊᖑᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᓄᐃᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᐅᖃᖅᑐᐊᕌᓂᒃᐸᑕ ᖃᐅᔨᓂᐊᕆᕗᒍᑦ. ᑖᒻᓇᓕ ᑕᐅᑐᐊᓂᓵᖅᑕᕗᑦ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᓕᒃᑕᓂ. ᑕᐃᒪ ᐊᒥᓱᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐃᓚᒥᓂᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐃᕐᖑᑕᕐᒥᓂᒃ ᓄᑕᖅᑲᒥᓂᒡᓘᓐᓃᑦ. ᑕᐃᒪ ᐃᕆᐊᓛᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᖃᓄᖅᑑᖅ ᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᑦᓯᐊᓛᕐᒪᑕ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᖃᑎᓐᓈᕗᑦ. ᐃᒃᐸᒃᓴᕐᓕ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐃᕆᐊᓛᕋᐅᔭᖅᑕᒥᐊᓚᐅᖅᑐᖓᓕ ᑕᕝᕘᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. So please clear the floor so we can get ready for the others. Please clear the floor. So we can prepare for the others. 24 points for boys. Taking fourth place, 62 inches with no misses, Edward Day from NT. Taking second place, reaching 64 inches with no misses, Kyle Worl from Alaska. And taking first place, reaching 65 inches, from Alaska, Parker Kenick. Could I please have all media to the officials table? All media to the officials table. We have an athlete who can demonstrate the kneel jump for us? Any other open athletes? Or just anybody willing to demonstrate kneel jump? Anybody? No? Okay. And then go ahead and use one of these white lines right here. Yep, jump that way, there you go. Athletes will line up behind a designated line. Sitting on their heels, their knees must be behind the line. From this position, they can rock up and down if they want. They can also take off right from a seated position, landing on both feet, keeping their balance. Each athlete has 90 seconds to set up. Down in inches to the quarter inch. Natural landing. Each athlete is given 2 seconds to jump. If they cross the line or don't keep the balance, it's considered a scratch. The kneel jump is a game that was played to help develop the skills our people needed for jumping up quickly or moving fast. For example, if they're out on the ice, on the ocean, or maybe on a river and the ice started to break up, they had to jump up quickly to move to another piece of ice. Or if they were out in the country cutting up a moose or caribou and a wolf or a pack of wolves or a bear snuck up on them, they have to be able to get up quickly to get away. We're gonna start with our girls over here on this side. ᑕᒪᐅᖓ ᐅᑎᕋᓗᐊᕆᕗᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᓕᕐᒥᔭᓯ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ, ᐊᒻᒪ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᕐᓇᑦ. ᓰᖅᑯᖏ ᐃᕿᖓᓗᒋᑦ ᑖᒻᓇ ᓇᒧᑦ ᐱᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᑖᒃᑯᐊᒃ ᐃᑎᒐᖏᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᑐᑦᓯᐊᖅᐸᑕ. ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ kneel jump, ᑖᓐᓇ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᓕᕐᒥᔭᓯ, ᑕᐃᒪ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒫᑕᕐᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊᓕ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᑖᕙᓃᓕᖅᖢᑎᒃ ᓇᒧᑦ ᑐᑦᓯᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑖᒻᓇ ᐊᑑᑎᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᐅᐊᕌᓪᓚᖕᓂᖅᐸᑕ ᑕᓕᖅᐱᖓ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓴᐅᒥᖓ ᓂᐅᖓ ᑐᓄᖕᒧᖓ ᑕᐃᑦᓇᖓ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᔪᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐊᕐᒥᔭᖏᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᓰᖅᑯᖏ ᐃᕿᖓᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᓯᐊᖅᖢᒋᑦ ᑖᕗᖓ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᕿᒡᒋᕆᐊᕐᓂᐊᑦ. ᑖᒻᓇ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᒃᑯᑦ ᐊᖑᑎᓂ 1984 ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, ᐊᖑᑎᓂ ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ, 5 feet 7 inches-ᓄᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑎᓄᑦ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᖅ. John Taipana, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ, 1984 ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, ᑖᒻᓇ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᔭᒥᒃᑖᖅᖢᓂᓗ gold-ᒥᒃ. 2014-ᖑᑎᔾᔪᒍᓕ, ᑕᐃᑲᓂ Fairbanks, Alaska-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, ᑖᒻᓇ Northern Alberta-ᒥᐅᑕᖅ, 7 feet 10 inches, Melanie Curtis. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᒃ ᓱᓕ, ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕋᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ, ᓰᖅᑯᖏ ᐃᕿᖓᓗᒋᑦ ᑖᕗᖓ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᕿᒡᒋᕆᐊᕐᓂᐊᑦ. Kneel jump-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᖃᑉᓗᓈᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑕᐃᑲ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏ ᐃᓛ ᐋᖅᑭᒃᓯᓯᒪᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏ ᓇᒧᑦ ᑭᒡᓕᒋᖕᒪᖔᑕ, ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᖢᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ. ᑖᒻᓇᓗ ᕿᒡᒋᐊᓂᒃᑳᖓᑕ ᐱᓱᒋᐊᒥᐊᕐᓂᖅ ᐊᔪᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᓯᐊᓂ ᐋᖅᑭᒃᑕᐅᒃᐸᑕ. ᖃᑉᓯᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐆᒃᑐᖅᑐᐃᑦ. ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᒃᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑖᕗᖓᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᐃᓚᖏᑦ ᑎᑭᑉᐸᒃᑐᑦ. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑎᓄᑦ 5 feet 7 inches ᖄᖏᒐᐅᓂᓗᒃᑐᖅ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓄᑦ 7 feet 10 inches, ᐅᐊᑲᓪᓚᖔ, ᑕᐃᓐᓇᖃᐃ ᐊᕐᓇᖅ Northern Alberta-ᒥᐅᑕᖅ gymnastics-ᐃᐅᓐᓇᕐᓕᐊᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᑦᓯᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ Northern Alberta-ᒥᐅᑕᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᓗᕿᒃᑳᖓᑕ. ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑏᑐᐊᓪᓚᒋᐊᓚᐅᖅᐳᖓ ᐃᒃᓯᕙᙳᒐᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᒻᒪ ᑖᕗᙵᐅᔭᓚᐅᖅᐳᖓ ᓯᓚᒧᑦ, ᓯᓚᑦᓯᐊᔪᐊᖅ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ. ᓯᕿᓐᓂᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓈᒻᒪᐅᔭᖅᖢᓂ ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᑕᒫᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᐅᖃᒎᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒫᓐᓇ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᕗᑦ ᐅᑉᓗᒥ ᖃᓄᓗᒃᑖᖅ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ, ᕼᐋᑭᑦᑎᖏᑦ, ᓵᑯᑦᑎᖏᑦ, badminton, volleyball, ping pong, ᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᒎᓂᐊᓕᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᓂ. ᐊᒻᒪ ᐅᑉᓗᒥ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕈᒃ ᓵᓚᒃᓴᕐᒪᖔᑕ, ᑐᒡᓕᐅᖕᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ, ᐱᖓᔫᖕᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ. ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᑕᓕᖅᑐᒍᑦ ᑐᒡᓕᖓᓐᓄᑦ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᓂᒃ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᑐᒡᓕᖓᓄᑦ. ᕿᑉᓕᖅᑐᕐᒥᒃ. ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᕐᓗ ᑖᒻᓇ ᐱᖓᔪᐊᒋᓕᕐᒪᒍ ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒍᐊᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᒌᑦ ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᒪ. Curling-ᑎᖏᒻᒥᒃᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᓚᐅᖅᑐᑦ ᖃᓄᐃᓕᖅᐸᑭᐊᖅ. ᐃᒃᑯᐊᓗ ᕼᐋᑭᑎᓐᓈᕗᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᖁᓐᓇᕋᓗᐊᑯᓂ. ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᕋᕇᒃᑑᒐᓗᐃᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒻᓇ ᐃᓅᓯᕐᒧᑦ ᐃᓛ ᐊᒃᑐᐊᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑦ ᐱᖃᓐᓈᖃᕐᓂᖅ ᐊᒫᓂ ᐱᙳᐊᕐᓂᕐᒥ ᐊᑭᕋᕇᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᕐᒥᔪᖅ. ᑕᐃᒪᓕ volleyball-ᑎᖓ ᑕᐃᒻᓇ ᑲᓛᖦᖠᒃᑯᑦ ᐊᑭᕋᕆᔪᓚᐅᒐᕋ ᐅᑭᐅᖃᖅᐱᑲᓪᓚᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᖁᖁᐊᖅᑎᐅᖢᖓ official-ᐅᖢᖓ volleyball-ᒧᑦ ᐃᓕᑕᕆᑦᑕᓚᐅᖅᐸᕋ ᓄᓕᐊᖓᓗ ᑐᙵᓇᖅᑐᑦ. ᐱᙳᐊᖅᑎᒋᓚᐅᖅᑕᖓᑦᑕᐅᖅ 2000-ᒥ ᐊᕐᓇᖅ ᐊᔪᙱᑦᑑᓚᐅᔪᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓵᓚᒋᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑉᑎᒍ ᐊᐅᓚᔨᓪᓚᕆᒃᑕᕋ. ᐊᒃᓱᕈᑦᓯᐊᒥᐊᖅᖢᑕ volleyball-ᑎᒍᑦ. ᑕᐃᑯᖓ ᑎᑭᓐᓂᓗᓚᐅᕋᑉᑕ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒍᐊᖅᖢᑕ ᐊᔭᐃᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓚᕆᒃᑐᒍᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓇᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐃᓚᖏᑦ ᑖᕗᖓᔪᐊᖅ ᕿᒡᒋᖅᑕᖅᑐᑦ, ᐅᐊᓂ ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ. ᑕᐃᑯᖓ ᑎᑭᑉᐸᑦ ᐅᐊᓂ ᐊᔪᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᑎᑎᕋᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᓇᒧᑦ ᑐᒻᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᑕᔪᐃᑦ, ᐃᓚᖏᓪᓗ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᑦ, ᑖᕗᖓᒃᑲᓐᓂᖅ ᕿᒡᒋᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᑐᔪᐃᑦ ᐅᖓᓯᒃᑐᒧᑦ ᓯᕗᒧᑦ ᐃᓛ. ᓰᖅᑯᖓᓗᓂᒎᖅ ᕿᒡᒋᕐᓂᖅ. ᑕᕝᕙ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᖅ. ᓰᖅᑯᖓᓗᓂ ᕿᒡᒋᕐᓂᖅ. ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᒋᑦ ᕿᒡᒋᕐᓂᖅ. ᑖᕗᖓ ᓯᕗᒧᑦ ᑕᐅᑑᔭᒐᓯ. ᐊᔭᐃ. ᑕᐃᒪ ᐅᐊᓂ ᐊᔪᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᖅ ᑕᐃᑲ ᐊᖑᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᑎᑎᕋᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᓇᒧᑦ ᑎᑭᒻᒪᖔᑦ, ᐊᒻᒪ ᑎᑎᕋᖅᑎᖓ ᑕᐃᑲ ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᔪᖅ. ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑐᔪᐃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᑖᕗᖓᒥᐊᑦᓯᐊᖅ ᒥᓯᔪᔪᑦ ᓯᕗᒧᑦ. Oh. ᐊᖑᑎᓂ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ 5 feet 7 inches, ᑖᒻᓇ John Taipana ᓱᓕ ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᖅ, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ 1984. ᐊᖑᑎᓄᑦ ᐃᓛ, ᐊᕐᓇᓄᓪᓕ Melanie Curtis, Northern Alberta-ᒥᐅᑕᖅ, 7 feet 10 inches, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ 2014. Oh! ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᔭᕐᒪᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ, ᑕᐃᒪ ᑕᒻᒫᔭᕆᐊᖃᙱᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎ, ᖃᑉᓯᒧᓪᓗ ᑎᑎᕋᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ, ᑕᐃᑯᓂᖓ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᓄᑦ ᑎᑎᕋᖅᑎᓄᑦ, ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᕐᒧᓪᓗ ᐃᓕᐅᕙᓪᓕᐊᑉᓗᑎᒃ, ᑖᑉᓱᒪ ᑕᑯᓚᐅᖅᑳᕐᓗᓂᒋᑦ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐃᓱᒪᑕᖓᑕ Nicole Johnson, ᐊᑎᓕᐅᕐᓗᓂᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᓈᒻᒪᒃᓯᔪᑦ, ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᖃᕆᑕᐅᔭᕐᒨᖅᑐᓪᓗᐊᓕᖅᑐᑦ. ᐱᙳᐊᕐᓃᑦᑕᐅᖅ ᐱᖁᔭᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᓕᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᐊᓂᐊᕐᒥᔭᖓ ᑖᕗᖓᔪᐊᖅ ᓯᕗᒧᑦ ᐱᒍᐊᔪᐊᕐᒪᑦ. ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ. Hup! ᑕᕝᕙ ᐅᐊᓂ ᐊᔪᖅᐳᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᖅᑳᓂᒃᐸᑦ ᑭᓯᐊᓂ. ᐱᔫᒥᓇᖅᑐᑦ ᐃᓚᖏᑦ, ᐱᔫᒥᓇᙱᑦᑐᓪᓘᓐᓃᑦ ᑖᕗᖓᒥᐊᑦᓯᐊᖅ ᐱᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕈᓗᒃ ᑭᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᐅᑉᓗᖓ ᐱᖓᔫᓕᖅᑐᖅ, ᐅᑉᓗᒥ ᐃᓛ ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. 3-ᓄᐊᓕᖅᑐᖅ ᑕᒫᓂ, ᑖᕙᓂ 12-ᒧᐊᓕᖅᑰᖅᑐᖅ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᐅᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ. ᑭᖑᕙᕆᐊᖅᓯᒪᔪᖅ, ᐊᔾᔨᒌᙱᓐᓇᑉᑕ ᐃᓛ Yukon-ᒥ, ᑖᕙᓂ 12-ᒧᐊᓕᖅᑐᖅ ᐅᕝᕙᓘᕝᕙ 1-ᒧᐊᓕᖅᑐᖅ, ᑕᒫᓂᓗ ᕿᑭᖅᑖᓗᖕᓂ 3-ᓄᐊᓕᖅᑐᒍᑦ, ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ 2-ᓄᐊᓕᖅᖢᓂ, ᕿᑎᕐᒥᐅᓂ 1-ᒧᐊᓕᖅᖢᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᓪᓕ 5 ᐃᑲᕐᕋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓯᒃᑐᑦ. ᑕᐃᒪ 8-ᒧᐊᓕᖅᑐᑦ, 6, 5, 6, 8-ᒧᐊᓕᖅᑰᖅᑐᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ. ᑖᒪᓂ ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᓐᓂ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᑕᒪᐅᓇ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᓰᖅᑯᖓᑉᓗᑎᒃ ᕿᒡᒋᕐᓂᖅ. Kneel jump-ᑐᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᒐᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ ᐊᖑᑎᓄᑦ, ᐊᒻᒪ ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ ᐊᕐᓇᓄᑦ. ᑭᓇᐅᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ, ᓯᕗᓪᓕᐅᓂᐊᖅ, ᑐᒡᓕᐅᓂᐊᖅ, ᐱᖓᔫᓂᐊᖅ. ᑕᑯᕋᓐᓂᖏᓐᓇᕐᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒋᐊᕈᒫᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐃᑎᒐᖏᓐᓂᒃ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᐊᕿᒋᐊᕐᓂᖅ. One foot high kick ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᒎᒍᐊᒍᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑦ ᐊᒻᒪ two foot high kick ᐱᒋᐊᓕᖅᐸᑕ ᑕᒪᐅᓈᕈᒫᕐᒥᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪ ᑎᖕᒥᓲᙳᐊᕐᓂᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᓄᐃᒋᐊᕈᒫᕐᒥᔪᑦ. ᖃᖓᒍᓪᓗᐊᕕᐅᖕᒪᖔᓪᓕ ᐅᕙᖓ ᖃᐅᔨᒪᙱᑕᕋ. ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᑲᑦ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᖅᖢᒋᑦ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᐅᕗᖓ. ᑖᕗᖓᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᑎᑭᒍᐊᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᖑᑦ. Hup! ᐅᐊᓇᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᑖᕗᖓ ᐸᔪᐊᐱᕗᖅ. ᐊᒥᓲᖅᑰᕐᒪᑕ ᐅᑯᐊ ᐆᒃᑐᖃᖅᑐᐃᑦ. ᑕᐃᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᖅ ᐋᖅᑭᐅᒪᔭᕆᐊᓕᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᑲᑎᒪᑦᓯᐊᕐᓗᑎᒃ ᐱᑦᓯᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᔪᔪᖅ. ᐱᐅᒥᓱᒃᐳᖅ! ᐅᐊᖕᒪᑦ ᑕᐃᒪ ᐲᖅᐳᖅ, ᖃᐅᔨᓪᓚᒃᑭᓐᓇᖅᑕ ᐱᖃᑖ ᐅᐊᖕᒪᑦ, ᑖᒻᓇ ᐊᑐᙱᑉᐳᖅ. ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ, ᑕᐅᑐᓪᓗᐊᕕᒃᖢᒋᑦ ᐃᓛ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᐅᔭᕐᒥᔪᖅ. ᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᓗ ᐊᑭᓴᖅᑐᕐᓇᖅᑐᔪᑦ ᐊᕗᖓᒃᑲᓐᓂᖅ ᐱᖁᓐᓇᑦᓯᐊᒥᐊᔪᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐋ! ᑕᐃᑲ ᐱᓂᕐᓗᖕᒪᑦ ᑕᐃᒪ ᐊᑐᙱᑦᑐᖅ. ᐋᓐᓂᙱᑦᑐᒃᓴᐅᕗᖅ. ᑖᒻᓇᓗ ᓇᑎᖅ ᓴᓂᖅᓯᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᔪᖕᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᔪᑦ ᓴᓂᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᐋᓐᓂᖁᓇᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᓇᑭᓗᒃᑖᖅ ᑎᑭᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᐃᑯᖓ Whitehorse-ᒧᑦ. ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ, ᓴᓗᒪᑦᓯᐊᕆᐊᓕᒡᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᒫᓐᓇ ᐹᒪᖓᔫᔭᖅᐳᑦ ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᐅᐊᕌᓪᓚᖕᓂᖅᐸᑕᓗ ᑖᒻᓇ ᓂᐅᖓ ᑐᓄᖕᒧᑦ, ᑕᐃᑯᖓ ᓄᖅᑲᕐᓗᓂ, ᑕᐃᑯᖓ ᐋᖅᑭᐅᒪᔪᒧᑦ ᑎᑎᕋᕆᐊᖃᔪᔪᑦ. ᐆ, ᐊᔭᐃᒎᖅ. ᓂᕕᙱᑉᐸᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᐱᑦᓴᐅᓇᔭᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐊᔭᐃ. ᐅᑉ. ᑖᒃᑯᐊ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᑖᕗᖓ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᒥᓯᒋᐊᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ kneel jump-ᓚᒐᐅᔪᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᑎᑎᕋᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ 1984-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑎᓂ 5 feet 7 inches ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ John Taipana, ᑕᐃᑲᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ. ᐊᒻᒪ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ 2014 Fairbanks, Alaska-ᒥ, Northern Alberta-ᒥᐅᑕᖅ ᑖᓐᓇ Melanie Curtis, ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ ᐊᕐᓇᓄᑦ, 7 feet 10 inches. ᒥᓯᒡᔪᑯᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒪᔪᑦ ᑎᑎᖅᑲᑦ ᐅᖃᓕᒫᖅᑕᖅᐸᒃᑲ. ᑕᐃᒃᑯᐊ international-ᓚᒐᐅᔪᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᓯᒪᔪᑦ. ᓇᓂᓗᒃᑖᑦᓯᐊᖅ ᑕᑯᔭᐅᒍᓐᓇᖅᑐᑦ ᑕᕝᕘᓇᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ. ᐃᓚᖏ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᔪᓐᓈᑦ. ᐊᒥᓲᕋᐅᔭᕐᒥᖕᒪᑕ ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᑎᑎᕋᕐᕕᐅᑉ board-ᖓ ᐊᑐᒐᐅᖃᑦᑕᔪᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᒋᐊᖃᔪᖕᒪᑕ. ᐱᖃᑖ ᓯᕗᓪᓕᐅᒐᔮᒃᐸᑦ ᐊᕗᙵᕆᐊᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕐᒪᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᓕᕐᒪᑕᓗ ᑖᓐᓇ ᐅᐊᒃᑲᓐᓂᙱᓪᓗᓂ. ᑖᕗᖓ ᓯᕗᖕᒧᑦ ᕿᒡᒋᕆᐊᕐᓂᐊᖅ. ᐃᓚᖏ ᐊᔪᙱᑦᑐᒥᐊᓪᓗᐃᑦ. ᐊᑯᑦ. ᐅᐊᓇᒃ. ᐅᐊᙱᓪᓗᓂ ᑕᐃᑲ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓂᐊᓕᕆᕗᑦ. ᐊᑕᔪ ᓱᓕ ᐃᓚᖏ. ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᕐᓂᐊᖅᑰᕐᒪᑕ ᓇᓗᕗᖓ ᐊᑕᐅᓯᐊᖅᑳᕐᓗᑎᒡᓘᓐᓃᑦ. ᐊᕐᓇᓂᒃ ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᓇᓂᒥᐅᑕᖅ ᒫᓐᓇ Alaska-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᓴᒡᓗᙱᓐᓂᕈᒪ ᐅᐊᓂ ᓄᓇᕗᑦ. ᓇᓗᓐᓇᕆᔪᒪᐅᔪᐊᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐃᙱᑦᑐᖏ ᕿᕐᓂᖅᑐᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᑯᖅᑐᑦ, ᔭ ᐊᓗᕿ ᐊᑐᖅᑐᑦ. ᐋ, ᐊᒡᒐᖏ ᐊᒃᑐᖅᐹᑦ. ᐄ, ᐊᒃᑐᖅᐸᑕ ᐊᒡᒐᖏ, ᑕᐃᒪ ᐊᑐᙱᑉᐳᖅ. ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᓛ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒥᔪᑦ. ᐱᕋᕿᒪᑦᓯᐊᓂᓪᓗᐱᔪᖅ ᐃᓚᖏ. ᕼᐅᒃ. ᐊᔭᐃ. ᑕᐃᒪ ᑐᓵᕋᐅᔭᕐᒪᑕᒎᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᑯᓂ. ᐱᐊᓛ, ᑐᓵᓐᓂᕋᕕᑦ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᐸᒋᑦ, ᖃᓄᐃᙱᑦᓯᐊᕆᑦ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᔾᔪᕗᑎᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᕕᑦᑕᐅᖅ NWT-ᖑᑎᓪᓗᑕ ᐊᒻᒪ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᑎᓪᓗᑕ. ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᐸᑦᑎᒋᑦ, ᐃᖅᑲᐅᒪᔭᐅᕙᒃᐳᑎᑦ. ᐊᑎᖃᓕᓚᐅᕋᕕᑦ ᐊᒡᓛᑦ Smiley. Smiley-ᒥᒃ ᐊᑦᑎᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᕕᑦ. ᐱᐊᓛ, ᑐᓵᕋᐅᔭᕐᓂᕈᕕᑦ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᖃᐅᔨᒪᓇᕐᓕᐊᖅᑕᑎᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ. ᐊᑎᖃᕆᔪᓚᐅᕋᓗᖕᓇᕐᓕᒐᑐᓐ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐃᓇᐃᒻᓇ ᐱᖅᐸᓗᒃ, ᐱᖅᐸᓗᑦᓯᐊᒥᐊᖅᐸ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᑎ ᑭᓯᐊᓂ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᓯᖅᑐᑦ ᑖᕗᖓᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᐆᒃᑐᔪᔪᑦ. ᑕᐃᒻᓇ John Taipana ᐊᖑᔭᐅᙱᒻᒪᑦ ᓱᓕ 5 feet 7 inches. 1984-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᓱᓕ ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᖅ. ᐊᒻᒪ 2014 ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒍ Fairbanks, Alaska-ᒥ, ᑖᓐᓇ Alberta North-ᒥᙶᖅᑐᖅ Melanie Curtis, 7 feet 10 inches-ᒧᑦ ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ ᑖᒃᑯᐊ. ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᐅᑉᓗᒥ ᑭᑐᑦ ᖃᑉᓯᓄᑦ ᑎᑭᒻᒪᖔᑕ, ᐊᖑᓯᖕᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ. ᐃᓚᖏ 5'5"-ᒧᑦ ᑎᑭᔪᔪᒐᓗᐊᖅᐳᑦ, ᐊᔭᐃ, ᐊᖑᑎᓂ. ᓂᐅᒋᒃ ᐱᑐᐃ ᐃᓚᖏ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏ ᐊᔪᙱᑦᓯᐊᒥᐊᖅᐳᑦ ᕿᒡᒋᕆᐊᒃᓴᖅ, ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᔪᒐᔮᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᐅᑑᔭᒐᓯ. ᐃᓚᖏᑦ ᓂᐱᖅᑯᖅᑐᔪᑦ. ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᑭᓴᖅᐳᔪᑦ, ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓲᒪ. ᑕᐃᒪ ᐆᒃᑐᕋᓕᖅᐳᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᖅ. ᐋᖅᑭᐅᒪᒋᐊᓖᓐᓂᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᑲᑎᒪᓗᒋᒃ. ᑐᙵᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᐱᑦᑎᐊᙱᑉᐸᑦ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᑕᓪᓕᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖁᒻᒧᒃᑲᓪᓗᑐᐊᔪᔭᐃᑦ ᑖᕗᖓ, ᐊᓱᒎᖅ. ᒥᓯᒍᐊᕐᒪᑕ, ᕿᒡᒋᐊᕈᐊᕋᓗᐊᕐᒪᑕ ᓯᕗᒻᒧᑦ, ᑐᓄᒻᒨᙱᑦᑐᑦ, ᓯᕗᒻᒧᑦ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐅᐊᓇᒃ. ᖁᕕᐊᓇᓗᐊᒃᑯᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑖᕗᖓᒥᐊᖅ ᐱᐅᔭᕐᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᑕᐅᑑᔭᒐᓯ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ ᕿᑎᒡᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ, ᐃᓛ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᕿᑎᒡᕕᒡᔪᐃᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐊᒃᑲ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑎᖏᑦ ᐃᓛ, ᑖᕗᖓᑦᑐᐊᖅ ᑎᑭᑦᑐᐊᖅᑑᒐᓗᐃᑦ, ᑕᐃᒪ ᑐᒃᑳᖓᑕ ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ, ᑎᑎᕋᖅᑎᖏᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓪᓚᑦᑖᖏᑦ. ᐊᑕᐅᓯᐅᙱᑦᑐᖅ, ᒪᕐᕉᒃ ᐱᖓᓱᑦ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᑕᐃᑲ ᑎᑎᕋᖅᑎᖓ ᑎᑎᕋᕐᓂᐊᓕᕆᕗᖅ ᓇᒧᑦ ᑎᑭᒻᒪᖔᑦ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔭᕆᐊᓖᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᓪᓚᕆᔫᔪᑦ. ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᔫᔪᑦ. ᐊᑐᓪᓚᕆᔫᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ inches-ᓗᕿᑦ ᐊᖏᑦ. Half a inch-ᓗᕿᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᕋ, ᑕᐃᒪ ᐃᑲᔪᐊᓪᓚᒃᑐᖅ. ᑕᐅᑐᖕᓂᕈᑉᓯ ᐃᓛ ᑕᒫᓂ Whitehorse-ᒥ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᓂᒃ. ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᒐᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᖑᑎᓄᑦ ᐊᕐᓇᓄᓪᓗ ᑕᐅᑑᔭᖅᐸᓯ. ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᒪᐅᖓ ᕿᒡᒋᐊᕐᓂᓗᒃᑐᑦ ᒥᓯᖕᓂᓗᒃᑐᑦ ᓯᕗᒻᒧᓪᓕᖅ. ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᐱᖓᓱᑦ ᐊᖑᓂᐊᕐᒪᑕ ᐊᑎᖏᑦ ᐅᖃᒐᐅᒻᒫᕐᓗᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᓪᓚᕆᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ ᓇᒧᑦ ᑎᑭᓐᓂᕌᖓᑕ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᒻᒫᕐᓗᑎᒃ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒪ ᐊᑎᓕᐅᖅᑎᖓ, ᑎᑎᕋᖅᑎᖓ ᐃᓛ, ᑕᐃᑯᖓ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᒋᐊᖅᖢᑎᒃ. ᐊᑎᖏᑦ ᐃᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑕᒻᒪᔭᖅᑕᐃᓕᒻᒫᔫᔪᑦ, ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ. ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᓐᓂᖅᐸᑦ ᑖᒻᓇ, ᓄᓇᕗᑦ-ᓚᓯᒪᔭᕆᐊᓕᒃ ᐊᑎᖓ, ᐊᒻᒪ ᓯᕗᓪᓕᐅᓐᓂᖅᐸᑦ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓗᓂ. ᑐᒡᓕᐅᓐᓂᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐱᖓᔫᒃᐸᓪᓘᓐᓃᑦ. ᖃᕆᑕᐅᔭᕐᒧᓪᓗ ᐃᓕᒋᐊᑦᑐᐊᓛᓗ. ᑕᐅᑐᕋᓐᓈᖅᑐᑦ, ᑐᙵᓱᓪᓚᕆᒋᑦᓯ, ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑕᐃᑲᓃᑦᑑᔭᓪᓚᕆᒃᑲᒪ. ᕼᐅᑉ, ᐊᔭᐃ. ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᑎᐊᕐᒪᖔᑕ ᐃᑎᒐᖏᑦ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᐃᓛ, ᖃᐅᔨᓐᓇᑦᑎᐊᖅᑐᖅ. ᓈᒻᒪᒐᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑐᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕᓗ. ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑖᕙᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐃᓛ Whitehorse-ᒥ. ᑕᑯᕋᓐᓈᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᕿᕐᓂᒥᐊᓕᕐᒥᐅᑦ ᑖᒐᒃᓇ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᕆᐊᖅᐸᑕ ᓱᓇᑭᐊᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕐᒥ ᐃᒃᓯᕙᑦᑎᐊᕈᐊᕐᓇᔪᐊᔪᖕᒪᑦ. ᑖᕙᓃᑉᐸᓕᐊᕋᐅᔭᔫᔪᑦ ᖁᕕᐊᓐᓇᕆᐅᒻᒪᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᐅᓚᔨᔭᒃᑲ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ ᐱᙳᐊᕈᔪᓚᐅᕐᒪᑕ. ᑏᓕᐅᖅᖢᑎᒃ ᐊᒡᒋᒃᑲᓕᐅᖅᖢᑎᒃ ᐃᒡᓇᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᙱᓪᓗᓂᒃ ᑭᒃᖢᓂᒃ ᐃᓕᑦᑎᐊᖅᑐᖅᖢᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᖅᑲᑦ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᑦ ᐊᑐᖅᖢᒋᑦ ᐃᑭᑦᓯᔪᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᑯᕋᓐᓂᔪᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐃᓚᒃᑯ ᐃᒐᔪᑦ ᐊᒡᒋᒃᑲᖏᑦ ᒪᒪᕆᒻᒪᑦ. ᐊᐅᓚᔨᒐᑉᑯ ᐊᓈᓇᒋᓚᐅᖅᑕᕋ ᐱᙳᐊᒍᑦᑎᐊᒥᐊᓚᐅᕐᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᓕᑲᒻᒥᐊᕋ. ᕼᐅᑉ! ᐊᔭᐃ. ᑕᐅᑐᖕᓂᖅᐸᑦ Alice ᐃᑉᑲᕐᓇᓴᓘᖅᐸᒋᑦ. ᐃᓐᓇ ᐃᖅᑲᐅᒪᖃᑦᑖᔪᔭᕋ ᐊᓈᓇᒐᓗ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᕐᒪᓂᒃ. ᑭᕙᓪᓕᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᓯᔨᖏᑦ, Kivalliq Inuit Games-ᓛᒐᐅᔪᑦ ᑲᑎᔪᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᒥᓱᑦ ᐃᓛ. ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᐸᒻᒫᖅᖢᑎᒃ ᖃᓄᓗᒃᑖᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᓐᓄᕌᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᒪᐃ ᑕᑯᕋᓐᓂᑯᓂ. ᑭᓇᐅᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑖᒻᓇ, ᐊᕐᓇᓂᒃ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᓕᕆᕗᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᓇᓕᐊᒃ ᐱᙳᐊᕉᓂᐊᕐᒥᖕᒪᖔᑦ ᑕᐅᑐᔪᐊᓂᐊᕆᕗᒍᑦ. ᐊᓕᓚᔪᒃᑯᑦ ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᙱᓪᓚᕆᒃᑲᑉᑯ ᑭᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ. ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᓱᓕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᒪᓕ ᐅᑉᓗᒥ ᑕᐅᑐᐊᓂᓚᐅᖅᑕᓯ ᐅᑉᓗᒥ. ᑖᒻᓇ ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ. ᐊᖅᑯᒋᐊᑦᓴᖅ. ᑕᒃᑲᑦᑐᒐᐅᓕᖅᐹ ᓱᐃᓚ. ᐃᓚᖏᑦ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᔫᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᖕᒪᑕ ᑖᕗᖓᑦᑎᐊᒥᐊᖅ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᕿᒡᒋᖅᑑᓗᐊᕐᒪᑕ ᒥᓯᒃᑑᑦ, ᐃᓛ ᒥᓯᙱᑦᑑᒐᓗᐃᑦ. ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᒋᑦ ᑖᕗᖓ ᓯᕗᒻᒧᑦ. removed from the score sheets for two clicks. ᐃᒎᑎᔭᐅᓕᕆᕗᑦ ᑕᐃᒪ ᐲᕐᒪᑦ ᓇᓗᓂᖃᕐᓂᐊᕆᕗᖅ. ᑖᒻᓇᓗ ᑎᑎᕋᖅᑎᖓ ᑎᑎᕋᖅᐸᓕᐊᒻᒫᖅᓱᓂ. ᑖᒻᓇᒎᖅ ᓰᖅᑯᖓᓗᓂ ᕿᒡᒋᕐᓂᖅ. ᑭᓇᐅᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑖᒻᓇ. ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᑕᐅᑐᓕᕐᒥᔭᓯ. ᕼᐅᑉ. ᑕᐃᒪ ᐲᕐᒪᑦ, ᐱᑦᑎᐊᙱᑉᐳᖅ ᐄᑯᓗᒃ. ᑖᒻᓇᓗ. ᐊᔭᐃ. ᐲᖅᑐᑦ ᐋᖅᑯ ᑕᐃᒪ. ᑖᒻᓇᓗ. ᓂᓪᓚᐹᖁᓚᐅᕐᓂᕋᒥᒃ. ᑕᒫᓂ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᕼᐅᑉ. ᐊᑭᓵᖅᑐᕐᓇᕋᓗᐊᒃᑯᓂ. ᑖᕙᒃᓇ ᑕᐅᑕᐃᑯ ᐆᒃᑐᕋᓕᕆᕗᖅ. ᐊᔭᐃ, ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᑎᐊᕆᕗᖅ. ᐅᐊᒋᐊᖃᙱᑦᑎᐊᒥᐊᖅ, ᑐᒃᑯᕕᑦ, ᒥᒃᑯᕕᑦ, ᑐᒃᑯᕕᑦ, ᐅᐊᑦᑕᐃᓕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓂᒃ ᐆᒃᑐᕋᖅᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ. ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ. ᐊᖅᐱᐅᓕᖅᐸᒃᑲ ᐅᑯᐊ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒪᑕ. ᐃᒪ ᑎᒍᑎᔭᐅᔭᕌᖓᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐲᖅᑐᑦ. ᑎᒍᑎᔭᐅᙱᑉᐸᑕ ᓱᓕ ᑕᐃᒪ ᐊᑕᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑦᑕᒫᕐᕕᖕᓂᓛ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ. ᕼᐃᒍ, ᑖᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᖅᑐᖅ ᐊᒃᓱᑦ ᓂᐱᖅᑯᖅᑐᔪᖅ ᐊᒃᓱᑦ. Go, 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 ᐊᒃᓱᑦ. ᐅᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅ. ᐅᐊᔭᕆᐊᖃᙱᓚᕆᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᖃᖅᑐᕐᓂᐊᕐᒪᑕ. ᐊᖑᑏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᓯᓂᓗᒃᑐᑦ 5 feet 7 inches-ᒥᒃ. ᖃᖓᑐᖃᔾᔪᐃᓕ 42 years, ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᙱᓕᖅᑐᖅ ᔮᓐ ᑕᐃᐸᓈ, ᑕᐃᑲᓂ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ, 1984-ᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, 5 feet 7 inches. ᐊᒻᒪ ᔮᓐ ᖃᐅᔨᒪᒐᒃᑯ ᑕᑭᓗᐊᙱᑦᑐᖅ ᑕᒫᓂ 5 feet ᐅᖓᑖᓂ. ᑖᒻᓇ ᔮᓐ ᑕᐃᐸᓈ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᖅ, ᐊᖑᔭᐅᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ. ᔮᓐ ᑐᓵᓐᓂᕈᕕᑦ ᕼᐊᓘᖅᐸᒋᑦ. ᐊᒻᒪ ᓄᓕᐊᑦ ᓯᓯᓕᐊ. ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑏᑦ, ᓂᐱᐅᑏᑦ ᐊᒥᓱᙳᑦᓯᐊᒥᐊᔪᔪᑦ, ᐊᒻᒪ ᐅᔾᔨᖅᑐᕆᐊᓖᑦ ᑭᑑᓪᓚᑦᑖᕐᒪᖔᑕ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᐲᖅᑎᒐᐅᒻᒫᓕᕐᓗᑎᒃ. ᐃᓚᖏᓪᓚ ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᑐᑦ ᐊᓈᓇᒥᒃ, ᐊᑖᑕᒥᖕᓂᒃ ᒪᓕᒃᑐᑦ, ᑕᐃᒪ ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ ᒦᑲ McDonald Fort Smith-ᒥᐅᑕᖅ. 12-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᖅᖢᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑖᒻᓇ ᐸᓂᒃᑖᖓ Veronica McDonald, ᑕᕝᕙ ᑭᑕᖃᑕᐅᑦᑕᓕᖅᑐᖅ. ᐊᓈᓈᑕ ᓇᒃᓴᖅᖢᓂᐅᒃ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᐸᔪᓚᐅᕐᒪᑦ, ᐊᑖᑕᖓᓗ ᐊᓈᓇᖓᓗ ᒪᓕᒃᖢᑎᒃ. ᑐᑕᕋᖏᑦ ᒪᓕᔪᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᐅᓚᔨᔪᔭᕋ ᒦᑲ 12-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᖅᖢᓂ ᑕᐃᑯᖓ ᖁᕐᓗᖅᑑᕐᒧᑦ ᐆᒃᑐᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᓪᓚᒃ. ᐱᙳᐊᖅᑐᕐᔪᐊᕐᓂ ᑎᑭᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᓄᑕᖅᑭᕆᔪᓚᐅᒐᖅ. ᒫᓐᓇ ᐊᓈᓇᑦᓯᐊᖑᓕᖅᑐᖅᑕᐅᖅ. ᓇᓃᓕᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕆᐊᕐᓂᐊᖅᑐᖅ, ᑖᒻᓇ ᑎᑎᕋᖅᑎᖓ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓯᒪᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓚ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ. ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᑕᒪᐅᖓ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᕿᒡᒋᕆᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒥᓲᙱᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒪ ᐱᖓᓱᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕐᒪᑕ, ᑭᓇᑭᐊᖅ ᓯᕗᓪᓕᐅᓂᐊᖅ, ᑐᒡᓕᐅᓂᐊᖅ, ᐱᖓᔪᐅᓂᐊᖅ, ᓇᓗᓇᖅᐳᖅ ᒫᓐᓇ. ᖁᕕᐊᓚ, ᐃᖅᐸᓗᒃ ᖁᕕᐊᓕᕋᓗ. ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ ᐊᑎᒪᑦᑎᐊᖅ. ᓰᖅᑯᖏᑦ ᑕᑭᙵᔭᕆᐊᓖᑦ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐃᑲ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᔪᑦ. ᖁᕕᐊᓚ. ᓇᒧᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᑲ ᑎᑭᑉᐸ. ᐅᐊᔭᕆᐊᖃᙱᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑏᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᑦᓯᐊᒥᐊᔪᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ. ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑦ ᓇᒧᑦ ᑐᒃᒪᖔᑦ. ᒪᐃ ᐱᔾᔪ ᐊᔪᙱᒃᑯᓂ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᖃᕆᔪᒐᔭᖅ. ᐱᐊᓛ ᑐᓵᒍᖕᒪ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖃᑦᑕᖅᐳᑎᑦ, ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓂ ᒥᑦᑑᔪᐃᑦᑑᓚᐅᕋᕕᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᖃᐃᖅᓯᑦᓯᐊᕆᑦ, ᐊᒻᒪ ᐃᓅᓰᑦ ᐊᒻᒪ ᑎᒦᑦ ᑲᒪᒋᑦᓯᐊᕈᒃ, ᖃᐅᔨᒪᒐᑉᑕ ᓇᐅᒃᑰᕐᒪᖔᖅᐱᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑐᑎᑦ ᑐᓵᔪᑎᑦ. ᖁᕕᐊᒋᕙᒋᑦ ᑕᐅᑑᔭᕋᕕᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦᑕᐅᖅ. ᒪᐃ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᖅᑐᑎᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔭᑎᓪᓗ ᐊᒥᓱᐃᑦ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ, ᐊᑭᕋᕆᔪᓚᐅᒐᑎᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑎᑦ. ᐊᔭᐃ. ᓯᕗᒻᒧᐊᒃᑲᓐᓂᖅ ᐱᑦᑐᐊᕐᓇᐃᓱᒐᓗᒍ. ᑐᑦᓯᐊᐃᑦ ᐱᑐᖔᖅᑐᖅ ᑭᓇᑭᐊᖅ. ᐊᕐᓇᐃᖅᑲᐃ ᐱᐊᓂᖅᑰᕐᒪᑕ. ᑕᒪᐅᓇ ᐱᓱᓗᒥᐊᓕᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᔪᑦᑕᐅᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐊᑭᓕᒐᐅᙱᖦᖢᑎᒃ ᑖᕗᙵᖅᑕᔪᖕᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᐊᒃᓱᕈᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᒐᒥᖕᓂᒃ. ᑲᔪᓯᖁᔨᒃᑐᑭᑦ, ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑦᑕᕐᓕᑦ, ᖁᕕᐊᒋᕙᒃᑲᓕ ᐅᕙᖓ, ᐊᔪᙱᒃᑯᓂ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ, ᐊᑏᒃᑲᓐᓂᖅ ᐆᒃᑐᖃᑦᑕᕆᑦᓯ. ᐊᒻᒪᓕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᑦ ᐊᑏᒃᑲᓐᓂᖅ ᑕᒻᒪᐃᑦᑕᐃᓕᑎᒍ, ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᑦᑕᙱᓕᖅᐸᑕ ᑕᑯᑦᑕᙱᔾᔪᐊᕈᒫᕐᒪᑕ, ᐆᒃᑐᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᓄᓇᓕᕋᓛᕐᒥᐅᑕᐅᔪᓯ. ᐱᓂᓗᖕᓈᖅᖢᓂ ᐱᓐᓇᖅᑖᕐᓇᖅᐸᒃ ᐊᒃᓱᑦ. ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕐᒥᔪᑦ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ. ᓱᓂᐊᓕᕐᒪᖔᑕ, ᑕᐃᒪ ᓇᑎᖅ ᓴᓂᖅᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᐃᕐᒥᒐᐅᓗᓂᓘᓐᓃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᑎᓕᔭᐅᙱᓪᓗᑎᒃ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᓂᖅᑎᖃᖅᑐᓗᐊᕋᓗᐊᕐᒥᔪᑦ, ᑕᐃᑲ ᐃᑲᔫᓵᕐᒥᔪᑦ. ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᓱᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᔫᖅᑰᖅ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᓄᑲᖅᖠᑦ, ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᑦ, ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᑖᕗᖓ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᕿᒡᒋᕆᐊᕐᓂᖅ. ᑭᓇᐅᕙᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᓯᕗᓪᓕᐅᓂᐊᖅᑐᖅ, ᑐᒡᓕᐅᓂᐊᖅᑐᖅ, ᐱᖓᔪᐅᓂᐊᖅᑐᕐᓗ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᑖᒻᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂ ᐃᓱᒪᑕᖓᑦ Nicole Johnson, ᑖᕙᓂ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, ᐱᖃᑎᒋᓂᐊᕐᒥ Matthew, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ, ᐱᙳᐊᖅᑎᓂ ᓯᕗᓕᐅᖅᑎᒋᔭᐅᔪᖅ ᑖᒻᓇ Nicole. ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᐅᖃᓕᒫᕐᓗᓂ. ᐅᑭᐅᑉ ᓴᐅᔪ ᐅᖓᑖᓂ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᒥᐊᓂᖅᓯᓕᖅᑐᖅ, ᑭᑎᑦᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᑲᕋᓗ 1986, ᓄᑲᕋ 1984. ᐱᙳᐊᕆᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ Yellowknife-ᒥ ᐊᒻᒪ 1986 Whitehorse-ᒥᐅᖅᑰᖅ ᑲᑎᓪᓗᑎᒃ. ᑕᐃᒪᒃ ᖃᐅᔨᒪᖃᑎᒌᓕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᑭᕋᕇᑦᑕᖅᐸᒃᖢᑎᒃ. ᓴᙱᓂᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᙳᐊᕐᓂᕐᒥᒃ ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᕐᒪᑕ. ᑕᐃᒪ ᐆᒃᑐᒃᑲᓐᓂᖅᑕᖅᑕᓚᐅᖅᐳᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐱᙳᐊᖅᑕᙱᓕᕋᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᓂᕐᒧᑦ ᐃᓕᔭᐅᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ ᐱᙳᐊᑦᓯᐊᕐᓂᖓ, ᐊᒻᒪ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᒪᖔᑦ ᓈᓚᑦᓯᐊᖅᑕᓚᐅᕐᒪᖔᑕ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑕᖅᑎᒋᒍ ᑕᒪᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑕᐅᑐᒐᐅᔪᖕᒪᑕ, ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ. ᐃᑲ ᓴᓂᐅᔭᖅᑐᑦ, ᓴᓂᖃᕆᐊᖃᙱᒻᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ. ᓱᓇᒥᒡᓕ ᓂᕆᓂᐊᖅᐱᓯ, ᓱᓇᒥᒃ? 3:30-ᖑᓵᕋᑉᑕ, ᓱᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐅᑕᖅᑭᐅᔭᖅᐳᖓ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᑎᔾᔪᑕ. ᐅᑉᓗᒥᓛ ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026, ᒪᕐᕈᐊᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᓴᓂᖅᑐᑦ, ᓴᓂᐅᔭᖅᑐᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓗᖃᕆᐊᖃᙱᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑦ. ᓱᓂᐊᓕᕐᒪᑕᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ, ᓄᐃᑕᐅᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᖅᑰᖅᑐᒍᑦ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒨᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ. ᓴᓂᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᕗᑦ. ᐊᒻᒪ ᐊᒥᓱᑦ, ᑖᕙᓂ Yukon-ᒥᐅᑕᑦ ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᙱᑦᑐᑎᑦ volunteers-ᓛᒎᔪᖅ ᐊᒥᓱᑦ chairman-ᐃᑦ. ᐅᑯᐊ ᑐᙵᓴᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ Whitehorse-ᒥᐅᑕᑦ ᑐᙵᓴᖅᑐᑦ. ᒪᑦᓈᖅᐸᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ, ᓇᑭᓗᒃᑖᖅ chairman-ᐃᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᕗᑦ ᐃᓛ. You feel left out. Whitehorse, Yukon-ᒦᑦᑐᒍᑦ. ᐃᓖᓇ ᐃᔨᕋᐅᕗᖓ, ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔭᕋ. ᐊᐃᐱᓕ ᐆᑦᑐᕙ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᑎᓂᐊᖅᑕᔅᓯ ᐃᑉᐸᒃᓴᖅ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒪᖔᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᑉᐸᒃᓴᖅᑕᐅᖅ volleyball-ᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᖑᑎᑦ 19-ᙳᙱᑦᑐᑦ ᓱᓕ ᐊᒻᒪ Dene Games-ᒦᓚᐅᑲᓚᐅᕋᑦᑕ stick pull ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕐᒥᔭᓯ, ᐅᖃᓪᓚᖕᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪ ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑯ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖓ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ Lori Idlout, ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᖅᑕᕋ ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓪᓗᒥ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᐃᑲᕐᕋᐅᑉ ᓇᑉᐸᖓᓂ. ᑕᕝᕙ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ Alaska, 10 gold-ᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, 11 silver, 18 bronze, 39-ᓂᑦ ᐅᓗᑖᖅᖢᑎᑦ, Yukon, 16 gold, 11 silver, 8 bronze, 35-ᓂᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ NWT 4-ᓂᑦ gold-ᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, 6-ᓂᑦ silver-ᑖᖅᖢᑎᑦ, ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ bronze-ᑖᖅᖢᑎᑦ, ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ 12 ᐅᓗ. Alberta North, ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ gold-ᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐱᖓᓱᓂᑦ silver-ᑖᖅᖢᑎᑦ, ᑕᓪᓕᒪᓂᑦ bronze-ᑖᖅᖢᑎᑦ, 10-ᓂᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Greenland ᐱᖓᓱᓂᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ silver-ᑖᖅᖢᑎᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ... If you can just walk over, that'd be great. Thank you. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ silver-ᑖᖅᖢᑎᑦ, ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ bronze-ᑖᖅᖢᑎᑦ, 7-ᓂᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. Sápmi ᐱᖓᓱᓂᑦ gold-ᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᑦ silver-ᑖᖅᖢᑎᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ bronze-ᑖᖅᖢᑎᑦ, 6-ᓂᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ, ᑎᓴᒪᓂᑦ silver-ᑖᖅᖢᑎᑦ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᑦ bronze-ᑖᖅᖢᑎᑦ, 5-ᓂᑦ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᑖᓚᐅᖅᑐᑦ Kayla Tikivik, two-foot high kick, 17-ᙳᙱᑦᑐᓄᑦ ᐊᕐᓇᓄᑦ, Breton McNeil, triple jump, ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᕐᓄᑦ ᐊᖑᑎᓄᑦ ᒪᑉᐱᖓᔪᓄᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Meliya Allain, speed skating, 1000 meter, ᐃᓄᑑᓪᓗᑎᑦ, 19-ᙳᙱᑦᑐᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Team Nunavut, table tennis-ᒥ silver-ᑖᓚᐅᕐᒥᔪᑦ Nuka Willie ᐊᒻᒪ Liam Hughes, ᐊᒻᒪ ᑖᓐᓇ bronze-ᑖᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ table tennis, 15-ᙳᖅᓯᒪᙱᑦᑐᓄᑦ ᐊᕐᓇᓄᑦ, Bridget Joanas ᐊᒻᒪ Micah Dagar. ᖁᕕᐊᓇᖅ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐅᓗᑖᖅᑐᐃᓐᓇᐅᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᑖᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ, ᑭᓱᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᖑᑏᑦ 19-ᙳᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔪᓐᓇᓚᐅᕋᕕᒋᑦ ᐃᓂ, ᐅᖃᓪᓚᖕᓂᐊᕋᑦᑕ ᑕᕝᕙ ᑕᐅᑐᓚᐅᕐᓚᕗᑦ volleyball ᐊᒻᒪ stick pull. ᐄ. ᑖᓐᓇ ᕿᓚᒥᑯᓘᒐᓗᐊᖅ 3 minutes volleyball-ᑐᑦ. ᑕᐃᑲᓃᓚᐅᕋᕕᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒍᓐᓇᖅᐱᒋᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᓚᐅᕐᒪᖔᑕ? ᐄ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑐᑦ Alaska-ᒥᑦ. ᓯᕗᓪᓕᖓᓂ ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ 25-11-ᓚᐅᖅᑐᑦ, Alaska 11-ᖢᑎᒃ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ 25-ᖢᑎᒃ. Second set-ᖓᓂ ᐊᙳᑎᓕᒑᖅᑯᔭᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᑦ Alaska-ᒥᐅᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ nervous-ᕈᔪᖅᑰᕐᓂᕋᒥᒃ ᐊᙳᑎᔭᐅᑲᓴᑦᑎᐊᕋᓗᐊᖅᖢᑎᒃ 25-23-ᙳᖅᑰᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪ third set-ᖓᓂ ᓇᓕᒧᒌᖏᓐᓇᕈᔪᒃᑯᔭᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᒃ. Third set-ᖓᓂ 28-26-ᓚᐅᖅᑐᑦ volleyball-ᑐᑦ Alaska-ᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ. ᐆ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᖢᑎᒃ? ᐄ, ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᑭᖑᓪᓕᖓᓂ third set-ᖓᓂ ᓇᓕᒧᒌᕈᔪᐃᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᐊᓘᓚᐅᕐᒪᑦ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᖢᓂ. ᐃᑲᔪᖅᑐᕐᓇᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᐸ ᖃᓂᒌᓕᕌᖓᒥᒃ? ᐄ, ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᑕᒫᓂ volleyball-ᖃᑦᑕᖅᓯᒪᓪᓗᖓ, ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᓪᓗᖓ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᓱᐊᖃᑦᑕᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑐᖓ ᓂᐱᖃᓗᐊᖅᑕᐃᓕᒪᓇᓱᒃᖢᖓ ᑭᓯᐊᓂᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖓ. ᐄ, ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᓪᓗᓂ ᑐᓵᔭᐅᓇᕐᓂᖅᓴᐅᖅᑰᔨᒻᒪᑦ. ᐄ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᖁᙱᐊᖅᑐᓂ ᑕᑯᓚᐅᕐᒥᔭᕋᑦᑕᐅᖅ Nunavut Commissioner-ᖓ Eva Aariak. ᐄ, ᐃᓄᒋᐊᒃᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐅᕙᓂ, Karliin Aariak-ᓗ ᑕᑯᓚᐅᓪᓚᖅᐸᕋ, Gjoa Haven-ᒥᐅᑕᒥᑦ ᐅᖃᓪᓚᖃᑎᖃᓚᐅᕆᓪᓗᖓ ᐱᐊᕆᓪᓗᒋᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᓯᒪᔪᓂ, ᑭᒃᑰᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᖃᐅᔨᓚᐅᙱᑕᒃᑲ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᓄᓇᕗᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖓ, I mean, Minister Craig Simailak-ᑕᐅᖅ ᑕᐃᑲᓃᓚᐅᕐᒥᔪᖅ? ᐄ, ᑕᐃᑲᓃᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐄ. ᐃᑲᔪᖅᑎᑦᑎᐊᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᐃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᓪᓗᑎᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓗᒃ volleyball-ᖃᑕᐅᓪᓗᓂ. ᐄ, ᐅᓪᓛᖅ ᓵᓚᒃᓴᒃᑲᓐᓂᖅᑲᐅᔪᑦ ᑕᑯᖅᑲᐅᒻᒥᔭᒃᑲ, ᐅᓪᓛᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑲᐅᔪᑦ 3 sets to 0-ᖅᑲᐅᒻᒥᔪᑦ, ᐅᓪᓛᖅ ᐊᖑᑏᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᑲᐅᔪᑦ. ᐅᐊ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᑲᑕᒃᑎᓪᓗᒋᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᑦ ᓵᓚᒃᓴᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᐃᙱᒻᒥᔪᖅ ᐊᒃᓱᕈᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖃᑦᑕᖅᑐᒃᓴᐅᔪᑦ ᐊᑯᓂ. ᐄ, ᐄ, ᑕᑯᔭᖅᑲᐅᒻᒥᒐᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐃᑉᐸᒃᓴᖅ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᒪᕐᕈᐃᖅᓱᖅ, 3 sets to 0, ᑭᒃᑯᓐᓂᑦ ᐱᙳᐊᖃᑎᖃᓚᐅᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᒋᐊᓚᐅᕐᒥᓪᓗᖓ, ᒪᕐᕈᐃᖅᓱᖅ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᐃᑉᐸᒃᓴᖅ ᐊᕐᓇᐃᑦ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒻᒪᕆᐊᓗᒃ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕐᒥᔭᓯ, stick pull, Dene Games-ᒦᓚᐅᕐᒥᒐᑦᑕ Kwanlin Dün Cultural Centre. ᐄ, ᑕᐃᑲᓃᓚᐅᖅᑐᒍᑦ, ᐱᐊᕇᖅᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ U19-ᖑᖅᑰᖅᑐᑦ ᑕᐅᕗᙵᓚᐅᕋᑦᑕ, Open Men, Women ᐱᒋᐊᙱᑎᓪᓗᒋᑦ ᓱᓕ ᑕᐅᕗᓃᓕᓚᐅᕋᑦᑕ, ᓂᐱᖅᑯᖅᑐᕈᔭᖅᑐᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐅᑐᒋᐅᖅᖢᖓᓗ stick pull-ᑐᓂᒃ ᖃᓄᖅ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᒪᙱᓪᓗᖓ. ᑕᐅᑐᒋᐅᖅᖢᒋᑦ. ᕿᔪᕋᓛᑯᓗᒃ ᓇᐃᓪᓗᓂ ᒥᖑᐊᖅᑕᐅᓪᓗᓂ ᐅᖅᓱᕐᒧᑦ. ᑎᒍᒥᐊᕆᐊᖅᑐᖅ ᐱᖓᓲᓕᖓᒻᒪᑕᒎᖅ ᑖᒃᑯᐊ line. ᑎᒍᒥᐊᖅᑕᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖄᖏᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᓐᓇ ᕿᑎᐊᓃᑦᑐᖅ ᓵᓚᐅᒐᔭᖅᖢᓂ ᐊᒻᒪ ᑐᐃᖓ ᓅᑦᑕᕆᐊᖃᙱᓪᓚᖅᐳᖅ, ᐃᓯᒐᖓᓗ ᓅᑦᑕᕆᐊᖃᙱᓪᓚᖅᐳᖅ ᐊᒻᒪ ᐸᐅᖓ ᓯᕗᒧᑦ ᓵᖓᐃᓐᓇᕐᓗᑎᑦ, ᐅᓄᖓ ᐅᑯᐊᕐᔪᑐᐊᕈᕕᑦ ᓵᓚᐅᒐᔭᖅᖢᑎᑦ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐅᔾᔨᕆᓚᐅᕐᒥᔭᕋ. ᐊᒻᒪ ᐊᒡᒐᖓ ᑕᓕᖓ. ᐄ. ᑐᑭᓕᐊᒋᐊᖃᑦᑎᐊᒻᒪᕆᒃᖢᓂ. ᐄ, ᐄᖑᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑐᑭᓕᐊᕈᓐᓃᑐᐊᖅᐸᑦ, ᓂᐅᙵᑐᐊᖅᐸᑦ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᓂ ᑕᑯᔭᐅᑐᐊᖅᐸᑦ, ᓵᓚᐅᑲᐅᑎᒋᖅᑰᔨᓚᐅᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇ. ᑕᐅᑐᓗᐊᕐᒥᒐᒃᑯ ᐊᒃᓱᕈᑦᑎᐊᖅᖢᓂ, ᑐᑭᓕᐊᖅᖢᓂ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ, ᐃᒪᓐᓇᐅᓇᓚᐅᕐᒪᑦ, ᐃᑲᔪᖅᑐᕐᓇᖅᑐᐊᓗᒃ, ᐄ, ᑕᑯᒋᐅᓗᐊᕐᒥᒐᒃᑯᑦᑕᐅᖅ ᐊᒃᓱᕈᖅ ᑎᒍᒥᐊᒃᑲᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ. ᐄ, ᑕᐅᑐᑲᑕᒃᖢᒋᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᐊᒡᒐᖓ ᐊᔪᖅᓯᖃᑦᑕᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᖅ ᑎᒍᒥᐊᑲᑕᓗᐊᒧᑦ, ᐊᒃᓱᕈᖅᖢᓂ ᑐᑭᓕᐊᕋᓱᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᒡᒐᖏᑦ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑎᒍᒥᐊᕐᔪᐊᖅᑐᐊᓘᖅᑯᔭᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᒡᒐᖏᑦ, ᑕᖃᓇᖃᑦᑕᖅᐸᓪᓕᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑎᒍᒥᐊᖏᓐᓈᓗᒃᖢᓂ, ᐱᙳᐊᖅᑕᔪᒫᖏᓐᓂ. ᐊᒃᓱᑦ, ᑭᓱᒥᒃᑭᐊᖓᐃ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖃᑦᑕᕐᓂᕐᒪᑕ, ᐅᓇᓖᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᕐᓂᖅᓱᑦ ᑎᒍᒥᐊᓪᓚᕆᒃᖢᓂ ᑭᓱᒥᒃᑭᐊᖓᐃ. ᐄ, ᖃᐅᔨᒪᙱᒻᒥᔭᕋᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ, ᑕᐅᑐᒋᐅᖅᖢᖓᓗ, ᐃᓛ, Arctic Bay-ᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᒪᒐᓗᐊᖅᖢᒋᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᓪᓚᕆᒋᐅᖅᖢᖓ, ᖃᐅᔨᒪᙱᓪᓗᒍ ᑭᓱᒨᒻᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᓚᐅᖅᖢᖓ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔭᒃᑲ, ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᑎᒍᒥᐊᓪᓚᕆᒃᖢᑎᒃ, ᓯᐊᕐᕆᔮᕐᓇᖅᑐᐊᓘᖕᒪᑦ ᓯᐊᕐᕆᑦᑕᐃᓕᒪᓪᓗᑎᒃ. ᖃᓄᐊᓗᑭᐊᖅ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖃᑦᑕᖅᑐᒃᓴᐅᔪᑦ. ᖃᐅᔨᒪᙱᒻᒥᓇ. ᐄ, ᐊᒃᓱᑦ, ᖃᓄᑭᐊᖅ. ᑕᐃᒪᓐᓇᖃᐃ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᔅᓱᔭᕋᒥᒃ, ᓴᙱᑦᑎᖅᐸᓪᓕᐊᓪᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓴᙱᑦᑎᓴᐅᑎᖃᖅᑐᒃᓴᐅᖕᒥᔪᒐᓗᐊᖅ ᖃᓄᑭᐊᖅ. ᐅᖃᐅᓯᕇᓐᓇᖅᑕᕋᓕ, ᐊᖑᑎᑦ ᓵᓚᒃᓴᕋᓱᓪᓚᕆᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ NWT-ᒥᐅᑕᖅ ᓵᓚᒃᓴᐃᓐᓇᕈᒫᖅᖢᓂ, ᐃᓱᐊᓂ ᓵᓚᒃᓴᕋᓱᓪᓚᕆᓕᕐᒪᑕ ᓵᓚᐅᑕᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐊᐃᑦᑖᖑᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂᙶᖅᑐᖅ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ, ᐊᒃᓱᕈᓪᓚᕆᓕᕌᖓᑕ ᐃᓪᓚᕇ, ᑕᐅᑐᒃᑐᐃᓐᓇᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᓱᑲᓐᓇᕈᔪᖅᑯᔭᖃᑦᑕᒻᒪᕆᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐃᓛ, ᑕᐅᑐᖃᑕᐅᓗᐊᕐᒥᒐᒪᑦᑕᐅᖅ, ᑕᒪᐅᓇ ᐊᒃᓱᕈᖃᑕᐅᓗᐊᕐᓂᑯᒧᑦ ᐱᐊᓂᒃᑳᖓᒥ, ᐆ, ᐄ, ᐊᓂᖅᓵᖃᑕᐅᒋᐊᖃᖅᖢᖓ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᖓ ᑕᓕᖅᐱᐊ, ᐊᒻᒪ ᓴᐅᒥᖓ, ᐃᓚᖓ ᐱᓪᓚᖅᐳᖅ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖓ ᐊᑐᕆᓪᓗᓂᐅᒃ. ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᑕᐅᓯᐊᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᐃᓐᓇᐅᒃᐸᑕ ᐱᖓᔪᐊᓂᑦ ᐱᙳᐊᓯᒋᐊᖅᖢᑎᒃ, coin toss-ᖢᑎᒃ, ᓇᓕᐊᒃ coin toss ᓇᓕᖅᑯᑦᑎᔪᖅ ᓇᓕᐊᖕᓂᒃ ᓂᕈᐊᕋᔭᖅᖢᓂ ᓴᐅᒥᖕᒥᓪᓘᓐᓃᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐅᑐᓗᐊᕐᒥᒐᒃᑭᑦ ᐃᓚᖓ ᓴᐅᒥᖓ ᐊᔪᙱᓐᓂᖅᓴᐅᓪᓗᓂ, ᐃᓚᖓ ᑕᓕᖅᐱᖓ ᐊᔪᙱᓐᓂᖅᓴᐅᓪᓗᓂ, coin toss-ᑲᒥ ᑖᓐᓇ ᐊᔪᙱᓐᓂᖅᓴᐅᔭᖓ ᓂᕈᐊᖔᖅᖢᓂ. ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᖅᑰᔨᔪᖅ. ᓵᓚᒃᓴᕈᒪᓂᑯᒧᖃᐃ ᓂᕈᐊᖅᖢᑎᒃ ᓇᓕᐊᒃ ᓴᙱᓂᖅᓴᐅᖕᒪᖔᑦ, ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᖃᑎᒌᒃ ᐃᓱᒪᒋᓪᓗᓂᐅᖅᑲᐃ ᓇᓕᐊᒃ ᓴᙱᓂᖅᓴᐅᖕᒪᖔᑦ ᐃᓱᒪᒋᓪᓗᓂᐅᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᖅᑯᔭᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐆ, ᐄ, ᐊᔅᓱᑦ, ᓇᓕᐊᒃ ᐊᔪᕐᓂᖅᓴᐅᒃᐸᖔᑦ ᑖᓐᓇᖔᖅ ᓂᕈᐊᖔᖅᖢᓂᐅᖅᑲᐃ. ᐄ. ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᐃᑦ ᑕᐃᑲᓃᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᐄ, ᐃᓄᒋᐊᒃᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐅᕙᓃᑦᑐᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ, ᐱᙳᐊᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ. ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᖃᑎᒥᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᑐᕐᔪᐊᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑐᐃᒻᒫ ᓇᑭᙶᕈᔭᖅᑐᑦ, ᐃᑲᔪᖅᑐᕐᔪᐊᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐃᕆᐊᓛᕈᔭᖅᑐᐊᓘᕙᒃᖢᑎᒃ, ᐅᖃᐅᔾᔨᖅᓱᐃᕙᒃᖢᑎᓪᓗ ᖃᓄᖅ ᑎᒍᒥᐊᒃᑲᓐᓂᕐᓗᒍ, ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓐᓂᕐᓗᒍ, ᐃᒪᓐᓇ, ᑭᖑᒧᐊᕌᖓᒥ ᑎᒍᒥᐊᖅᑕᖓ, ᓇᐃᓴᐃᖅᑯᔭᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ 7 seconds or 8 seconds-ᓗᑭᐊᖅ, ᖃᔅᓯ seconds-ᓚᕿᓪᓗᑭᐊᖅ, ᑎᒍᒥᐊᔅᓱᔭᖅᖢᓂ ᑖᓐᓇ ᐊᒧᔭᐅᙱᑉᐸᑦ 7 seconds ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᐊᖅᑐᖅ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑎᒍᒥᐊᕋᖕᒪᒍ, ᐊᒃᓱᕈᖁᔨᓪᓗᑎᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑎᒍᒥᐊᖅᑯᔭᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐊᒃᓱᓂ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᐊᓂᓕᕐᒪᑦ, Lori Idlout ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᕋ, Canada Games Centre, ᐊᕐᓇᐃᑦ under 19, ᓴᖅᑭᔮᖅ, ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᒻᒪ Alaska-ᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᓐᓇ, ᐄ, ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒡᓚᕗᑦ. ᑕᕝᕙ. Lori Idlout-ᖑᔪᖓ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᓪᓗᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᓚᐅᖅᑕᒃᑲ Carmen, ᑯᒫᓐᓈᖅ, ᐃᒡᓗᓕᒑᕐᔪᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥᐅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᕋ Noah Idlout, ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒥᐅᑕᒃᓴᔭᐅᓚᐅᖅᖢᓂ. ᐊᓯᓐᓄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᙵ. ᐄ, ᖁᕕᐊᓇᓪᓚᕆᒃᐳᖅ ᑕᕝᕙᓃᖦᖢᓂ ᐅᐱᓐᓇᖅᑐᐊᓗᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᖃᐃᓕᓴᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᖢᒋᑦ, ᖁᕕᐊᓇᒻᒪᕆᒃᐳᖅ. ᐃᓛᖓᐃ, ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᕙ ᐃᓄᖕᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓗᑎᒃ? ᐄ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓯᕗᓪᓕᕐᒥ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᐅᐱᒋᕙᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᐃᖃᐃᓕᓴᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᑦ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᓲᖑᖕᒪᑕ ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᓘᓂᖏᓐᓂᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᒐᑦᑕ ᐃᓛ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᓪᓗᑕ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᑐᒃᑰᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᓱᓕ, ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᖁᑎᕗᑦ ᐅᔾᔨᕐᓇᖅᑎᑦᑎᒃᑲᓐᓂᖅᐹᓪᓕᖃᑦᑕᖅᑐᐊᓘᖕᒪᑕ, ᐱᓇᔪᒃᑯᑎᒃ ᐊᔪᙱᑦᑐᓐᓇᑦᑎᐊᕐᒪᑕ, ᐱᓇᔪᒋᐊᖃᕐᓂᖅ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᒃᑲᓐᓂᕆᐊᖃᒻᒪᕆᒃᑲᑦᑎᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕈᑎᒋᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐊᓂᒎᑎᔪᓐᓇᖅᑕᕗᑦ, ᒫᓐᓇᐅᑲᐅᑎᒋᔪᖅ, ᓵᓚᐅᒐᓗᐊᕈᑎᒃ, ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᑐᒃᑰᒐᓗᐊᕈᑎᒃ, ᐊᓂᒎᑎᔪᓐᓇᕐᓂᖏᓐᓂ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᐱᒋᒋᐊᖃᒻᒪᕆᒃᑲᑦᑎᒍ, ᓯᕗᓕᖅᑎᒃᓴᑯᓘᖅᑰᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᑕᐅᒃᑯᐊ ᑕᒪᐅᖓ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᐃᓛᖓᐃ ᑭᓱ ᐊᔾᔨᒋᙱᑕᒥᓂᒃ ᐊᖏᕐᕋᒥᓂᑦ ᑕᑯᖃᑦᑕᕐᓗᑎᒃ. ᐄ, ᐃᓅᖃᑎᒥᓐᓂᒡᓘᓐᓃᑦ, ᖃᓪᓗᓈᓂᑦ, ᐃᓅᙱᑦᑐᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᖃᓐᓈᖅᑖᖅᑐᒃᓴᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᖕᓂᑦ, ᐃᒻᒪᖄ, ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᖅ Northern Alberta, Greenland, Alaska, ᓄᓇᕕᒃ, ᓇᑭᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᖅ ᐱᖃᓐᓈᖅᑖᖅᖢᑎᒃ ᐊᐅᓪᓚᓛᖅᑐᒃᓴᐅᒻᒪᑕ. ᐃᓛᖓᐃ ᕿᓚᒥᐊᓘᓂᐊᖅᑐᒃᓴᐅᕕᑦ, ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᔪᖅ. ᐄ, ᐄᒻᒪᕆᐊᓗᒃ. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ government-ᑐᖃᒃᑯᑦ ᑭᓱᒥᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᖃᑦᑕᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᓂᑦ? ᐄ, ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓐᓂ ᐃᓛᒃ ᑐᓂᐅᖅᑲᐃᓲᖑᖕᒥᔪᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑐᒃᓯᕋᕆᐊᖃᕐᒥᓪᓗᑎᒃ, ᓲᕐᓗ Heritage Canada-ᒃᑯᑦ ᑐᓂᐅᖅᑲᐃᕙᒃᖢᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᒎᓯᖏᑦ ᓄᓇᓕᖕᓄᑦ ᑐᕌᖓᖕᒥᔪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᒃᓯᓐᓄᑦ ᑐᓂᓯᓯᒪᓂᐊᖅᐳᖓ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᖃᑕᐅᔪᓐᓇᕐᓂᐊᕋᔅᓯᐅᒃ ᓇᒧᑦ ᑐᒃᓯᕋᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ. ᐄ, ᐊᑏᖃᐃᓐᓄᒃ. ᐊᓕᐊᓇᐃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓱᒥᑦ ᑭᒡᓕᖃᖅᐸᑦ ᑮᓇᐅᔭᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᒃᓯᕋᐅᑕᐅᔪᒪᖃᑦᑕᖅᑐᑦ? ᐄ, ᑕᒪᕐᒥᐅᒃᑯᐊ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓐᓂᙶᖅᑐᕈᓖᑦ ᑭᒡᓕᖃᖅᑐᐃᓐᓇᖅᑐᕈᓘᖃᑦᑕᕐᒪᑕ March 31-ᖑᓚᐅᙱᓐᓂᖓᓂ ᑕᒪᒃᑯᐊᖑᕙᒃᖢᑎᒡᓗ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓇᐅᑦᑎᖅᓱᕆᐊᖃᕋᔭᖅᑐᐃᑦ ᖃᖓ ᑐᒃᓯᕋᕈᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑦ. Okay, ᐊᓱ. ᐊᒻᒪ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᒃᓯᕋᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑕ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᒋᕙ? ᐄ, ᐃᓛ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᑎᒍᑦ ᐊᖅᑯᑎᖃᖅᑰᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ ᑐᓂᐅᖅᑲᐃᓪᓗᑎᒃ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᒃᓴᖏᑦᑐᐃᑦ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᑐᓂᐅᖅᑲᐃᓲᖑᒍᓪᓗᑎᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᓄᑦ ᑐᕌᖓᔪᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐱᕈᖅᓴᐃᓗᐊᕋᓱᒃᑎᑕᐅᖃᑦᑕᙱᑦᑐᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᐅᖔᕋᓱᒃᖢᑎᒃ, ᓲᕐᓗ Team ᓄᓇᕗᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ, ᐃᓄᒃᑐᑦ ᑕᐃᔭᐅᖕᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᓪᓗᖓ, ᐊᐃᑦᑖᖑᒐᓗᐊᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᑕᖃᐅᒐᓗᐊᖅᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᒃᓯᕋᕐᕕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᑦ. ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᑕᐃᔭᐅᖃᑦᑕᖅᐸᑦ? Sport support program. ᐄ. ᐄ. ᐊᓱ. ᐅᖃᕐᓇᖅᑐᓪᓛᓗᒃ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐃᓛᓐᓂ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᕙᖓ ᐊᐱᕆᙱᑕᖓᓂ ᐃᓚᓯᒃᑲᓐᓂᕈᒪᕖᑦ? ᐄ, ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᐱᒋᕐᔪᐊᖅᐸᒃᑲ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᓵᓚᒃᓴᕋᓱᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᐊᑏ ᐱᓇᔪᐃᓐᓇᖃᑦᑕᕆᔅᓯ, ᓵᓚᐅᒐᓗᐊᕐᓂᕈᔅᓯ ᑲᔪᓰᓐᓇᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐳᓯ. ᓵᓚᒃᓴᖅᖢᓂ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓗᒃ, ᓵᓚᐅᓪᓗᓂ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᓚᐅᑲᒃᑑᒐᓗᐊᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᖅᑲᐅᒪᖁᔨᕗᖓ ᓇᒡᓕᒌᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐸᑦᑎᒋ, ᓇᒡᓕᒍᓰᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐃᓕᒃᓯᓐᓂᒃ, ᐊᒃᓱᕈᐃᓐᓇᖁᔨᕗᒍᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖁᕕᐊᓱᖃᑎᖃᖅᖢᓂ, ᐱᖃᓐᓈᖅᑖᖅᖢᓂ ᐅᐱᓐᓇᖅᑐᐊᓘᖕᒪᑦ. ᐊᑏ, ᓯᕗᓕᖅᑎᙳᓛᖅᑐᒃᓴᐅᒐᔅᓯ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᐸᓪᓕᐊᔭᔅᓯ ᐆᒻᒪᑎᔅᓯᓐᓄᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐸᔅᓯᐅᒃ, ᐅᐱᒍᓰᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᐃᓕᒃᓯᓐᓂᒃ. ᐃᓛᖏ, ᐱᓇᔪᖃᑦᑕᕐᓗᑕ. ᐄ, ᐃᓛᑦᓯᐊᖅ. ᐄ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Lori. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᑲᐅᔭᕋ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᒥ ᖃᓄᖅ ᐃᑲᔪᖅᑑᑎᖃᕈᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᖔᖅᐱᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖄᓂᖅᑰᕋᕕᐅᒃ. ᐃᓛ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐃᑦ ᐊᔪᙱᓛᑦᑎᐊᖑᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ, ᐃᓗᒻᒧᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᑉᐱᕆᑦᑎᐊᖅᑕᕋ. ᐅᕙᖓᑦᑕᐅᖅ. ᐄ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃᑕᐅᖅ. ᐊᑏᖃᐃᓐᓄᒃ, ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᖁᙱᐊᑦᑎᐊᕐᓂᐊᕆᕗᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐃᑦ ᐱᙳᐊᖃᑎᖃᕐᓂᐊᖅᑐᐃᑦ Northern Alberta, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᑯᓖᑦ 19 ᐅᑭᐅᖅᑖᖅᓯᒪᙱᑦᑐᐃᑦ ᓱᓕ. ᐊᑏ ᐃᑲᔪᖅᑐᕐᓂᐊᖅᐸᕗᑦ. Lori Idlout, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒍᒥᓇᓵᖅᑐᒃᓴᐅᕗᑦ ᑕᐅᑐᐊᖅᑐᓵᖅᑕᓯ stick pull-ᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐊᒻᒪ volleyball-ᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᖑᑏᑦ. ᖁᕕᐊᓇᓪᓚᕆᒃᑐᖅ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒡᓕᑭᐊᖅ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᓗᓂ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᕙᕋ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖓ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ, Lori Idlout, ᐊᒻᒪ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐊᒃᓱᕈᖃᑦᑕᖅᑐᒃᓴᐅᖕᒪᑕ, ᐱᓕᒻᒪᒃᓴᖅᐸᒡᓗᑎᑦ, ᐊᒻᒪ ᓵᓚᒃᓴᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᖃᓄᐃᙱᒻᒥᔪᖅ, ᐊᒃᓱᕈᖃᑦᑕᕐᒪᑕ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯᑦᑕᐅᖅ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᕋᔅᓯ. ᖃᐅᒃᐸᑦ ᑕᐅᑐᓛᖅᑕᓯ ᖁᓛᓄᐊᖅᐸᑦ ᑲᓇᖕᓇᕐᒥᑦ, ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓕᕆᓕᖅᐸᑦ ᐅᖃᖃᑎᒋᓛᕐᒥᔭᕗᑦ 1-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑲᓇᖕᓇᕐᒥᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐅᑐᓛᕐᒥᕙᓯᐅᒃ. ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑐᑦ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᐊᖅᑐᖕᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᖅᑰᓕᖅᑐᖅ two-foot high kick. ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᖅ ᐃᓯᒐᒥᓄᑦ ᒪᕐᕉᖕᓄᑦ ᐊᕿᓯᔪᖅ ᓇᑦᑎᙳᐊᕐᒥᒃ, ᐊᑦᑐᐊᑦᑎᐊᕆᐊᖅᖢᑎᒃ, ᑲᑎᙵᑦᑎᐊᕆᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐊᒻᒪ ᐃᓯᒐᖏᑦ ᑐᑦᑎᐊᖅᖢᑎᒃ. ᑐᑦᑎᐊᙱᑉᐸᑦ, ᐊᕿᑦᑎᐊᙱᑉᐸᐅᒃ, ᐱᖓᓱᐃᖅᓱᕈᓐᓇᖅᖢᑎᒃ. ᐊᑕᐅᓯᐊᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐊᑦᑐᙱᑐᐊᖅᐸᐅᒃ, ᒪᕐᕈᐊᓂ ᐱᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᐳᑦ, ᐊᒻᒪ ᐱᖓᓱᖓᓂ ᐱᒋᐊᒃᑲᓐᓂᖅᐸᑦ ᐊᕿᙱᑉᐸᐅᒃ, ᐊᓯᐊᓄᑦ ᐃᓛ ᐱᒋᐊᒃᑲᓐᓂᔾᔮᕈᓐᓃᖅᖢᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓯᔪᑦ, warm-up-ᐸᓪᓕᐊᖅᑰᓕᖅᑐᖅ. ᖃᖓᓪᓚᕆᒃᑭᐊᖅ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᓪᓗᖓ ᒫᓐᓇ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᖅᑰᓕᖅᑐᖅ. ᐄ, ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ ᐱᓕᒻᒪᒃᓴᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᕝᕙ. Okay, I'm still filming. You can be on me too if you want, or you can be on the booth, or whatever you want. We lost sound. Yeah, like what's happened now is I switched to internal mic. We're having a hard time with figuring out Good afternoon and welcome to the open two-foot high kick preliminaries and finals. First, I'd like to welcome a couple special guests from Greenland. Nuka Kleemann, where are you? Nuka? And Karl Davidsen, who's the Arctic Winter Games International Committee member. Welcome to Arctic Sports. Open male, you're gonna start over on the entrance side. Open female, you'll set up over here on the official side. We also have another special guest coming in here in just a minute. Michael Jay the Fox, the Arctic Winter Games mascot. So keep an eye out for him in just a minute. Can I get an athlete to demonstrate the two-foot high kick, please? Demonstrating over here on the male side. We'll go. Go ahead, Molly. Well, Molly from Alaska. Athletes jump off of two feet, kick with two feet, land on two feet. Their feet must be even. They must maintain their balance when they land. ᑕᐃᒪ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᑎᒐᓗᐊᕆᕗᒍᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᐃᓛ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ 2026. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᓕᕐᒥᔭᕗᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ. ᒪᕐᕉᓂ ᐃᑎᒐᖏᑦ ᑲᑎᙵᓗᒋᑦ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᑎᙳᐊᖅ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ two-foot high kick. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᑕᐃᑲ ᑖᕙᓂ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐊᒥᓱᙳᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ. ᐊᕐᓇᓂ ᓯᕗᓪᓕᐅᓯᒪᔪᖅ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ 2024-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ Randi Sigurdsen, ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂᙶᖅᑐᖅ, ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓ 6 feet 3 inches. ᑲᓛᓪᓕᒥᐅᑕᖅ 2024 ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑕᖁᑎᖕᓂᓕᕐᒥᒃ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ gold-ᒥᒃ. ᐊᖑᑎᓂᓪᓕ 2024 ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᔪᐃᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᖅ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ Colton Paul, 8 feet 6 inches ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᓚᐅᖅᑕᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ 2007-ᒥᒃ ᐊᖑᑎᓄᑦ ᓵᓚᒋᔭᐅᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ 8 feet 8 inches, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓂ 6 feet 6 inches. ᑖᒃᑯᐊᖑᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂᒃ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒫᑕᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑎᒐᖏᑦ ᒪᕐᕉᒃ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ, ᑲᑎᒪᐃᓐᓇᕐᓗᑎᒃ ᑐᑦᑎᐊᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᑕᒪᐅᖓ ᓇᑎᕐᒧᑦ ᑐᑦᑎᐊᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒥᓲᖅᑰᕆᕗᑦ, ᑖᒻᓇ ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᑐᖅ Kyle Worl, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐱᙳᐊᕋᔪᒃᑐᖅ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ 8 feet ᐅᖓᑖᓄᑦ 7 feet-ᓘᓐᓃᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐊᕐᓇᓂᓪᓕ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐊᖅᑕᕗᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᐃᓚᐅᒪᖔᑦ Randi Sigurdsen ᑕᒫᓃᓐᓂᖅᐸᑦ ᐊᒻᒪ Veronica McDonald ᑖᕙᓂ NWT-ᒥᐅᑕᖅ, Fort Smith-ᒥᐅᑕᖅ, ᑭᓯᐊᓂ Yellowknife-ᒥᐅᑕᐅᓕᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪᓗ James Williams ᑖᕙᓂ Inuvik-ᒥᐅᑕᖅ, ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ, Yellowknife-ᒥᐅᑕᖅ ᓘᕝᕙ, ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒻᒪ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᕗᑦ ᐊᒥᓲᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᖅ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ TV-ᒃᑯᑦ, ᐅᕙᒍᑦ TV-ᖓᑦ ᓂᑉᑕᑎᑦᑎᔪᒍᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. ᐅᖃᖅᑎᒋᓂᐊᕋᑉᓯᙵ ᐅᕙᖓ ᐅᓕᑉᐸᖅ Mary Tatty. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᕋᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᓂ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅ ᐅᕙᖕᓂᒃ Alex, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Alex. ᐃᑲᔪᕋᖕᒪ. ᑖᒻᓇ ᓱᓇᙳᐊᓐᓈᖑᑭᐊᖅ ᑕᒪᐅᖓ ᐃᑎᓪᓗᑐᐊᕆᕗᖅ. ᐱᙳᐊᑕᒫᑦ ᐊᑎᖃᖅᑑᒐᓗᐃᑦ, ᑭᓇᑭᐊᕈᓇ ᐊᑎᐊᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᓐᓇᒃᑯ. ᖁᕕᐊᓱᖃᑕᐅᔪᖅ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᑦ ᓇᓂᓗᒃᑖᑦᑎᐊᒥᐊᖅ, ᐃᕿᑕᐅᕙᒃᑐᖅ ᓄᑕᖅᑲᓄᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑎᓂᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᒍᐊᕐᓇᔨᔪᖅ. ᑕᐃᑳᒡᓚ ᐊᕐᓇᖅ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᒍᐊᓕᖅᐳᖅ. ᓱᓇᙳᐊᑭᐊᕈᓇ. ᐳᓯᑳᑦᓈᖑᖅᑰᖅ. ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᑦᑎᕙᒃᑐᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ. ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᐅᑭᐅᑕᒫᑦ, ᑖᒻᓇᓕ Whitehorse-ᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒍ ᑭᓇᒥᑭᐊᖅ ᐊᑎᓕᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓘᓐᓃᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᐱᙳᐊᙱᑦᑐᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᔪᒪᔪᔪᑦ. ᐳᓯᑳᑦᓈᙳᐊᖅᑰᕆᒡᓇ, ᓇᓗᓇᑯᓂ. ᐃᑎᒐᖕᓄᑦ ᒪᕐᕉᓐᓄᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕐᒥᔪᑦ ᓇᑦᑎᙳᐊᓐᓈᕐᒥᒃ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᖑᑎᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᑕᒫᓂᓕ 4:15-ᖑᖅᑐᒍᑦ, ᑖᕙᓂ 1:15-ᖑᖅᑐᑎᒃ. ᐃᑲᕐᕋᑦ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᑭᖑᕙᕆᐊᖅᓯᒪᖕᒪᑕᓕ Yukon-ᒥᐅᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᓯᕗᓯᒃᑐᑕ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐃᑲᕐᕋᓂᒃ, ᑖᕙᓂᓕ ᑲᓛᓪᓕᓂ ᐃᑲᕐᕋᓂᒃ ᑕᓪᓕᒪᓂᒃ ᓯᕗᓯᒃᑐᑦ. ᓄᑕᕋᓯ ᐃᕐᖑᑕᓯ ᑕᐃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᑕᐃᑲᓃᑦᑐᑦ ᖁᕕᐊᓱᖃᑕᐅᔪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑐᓴᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑕᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᕼᐋᑭᖅᑎᑦ ᓵᓚᒃᓵᓂᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ, ᐊᑏᒃᑲᓐᓂᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑎᙶᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓇᕋᓗᐊᑯᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᐅᓇ ᐃᑲᔪᖃᑕᐅᒍᒪ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᕈᒫᖅᐸᒃᑲ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ. ᐊᒥᓱᓪᓗ TV-ᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦ ᐃᓚᑦᓈᖏᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᖃᓄᐃᖁᓇᒋᑦ ᐱᙳᐊᓕᕌᖓᑕ ᐃᕆᐊᓛᕐᓇᒥᐊᖅᑐᖅ ᑭᓯᕐᒥᐅᒐᓗᐊᖅᖢᓂ. ᐊᒃᓲᕈᖁᓐᓇᔪᐊᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᖃᑎᑦᓈᕗᑦ. ᐊᒃᑯᑦ. ᑖᒻᓇ ᑕᒪᐅᙵᖅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᑦ, ᑕᒪᐅᖓ ᑐᙵᓵᖅᑐᑦ, ᑕᐃᑳᒡᓚ ᓄᑕᕋᖓᓂ ᓇᒃᓴᖅᖢᓂ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᔪᖅ. ᑭᓇᒥᑭᐊᕐᓇ ᐊᑎᓕᒃ, ᐊᑎᖅᓯᙱᑦᑎᐊᒥᐊᕋᑉᑯ. ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᑭᐊᖅ. ᑐᙵᓵᑦᑎᐊᒥᐊᕋᑉᑯ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓗᔭᖅᖢᓂ. ᐊᐃ, high five. ᓇᒡᓕᒍᓱᒃᑐᖅ ᓄᑕᕋᓐᓈᓂᒃ. ᑲᑉᐱᐊᓵᖅᖢᖑᑕ ᐃᕿᑉᐸ ᓱᐃᓛᒃ. ᓇᒡᓕᖕᓇᑯᓂ. ᑕᒫᓃᕋᐅᔭᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ Yukon-ᒥᐅᑕᑦ ᐳᓯᑳᑦᖑᐊᖅ, ᓱᓇᙳᐊᖑᖅᑰᖅ, ᓱᓇᑭᐊᕆᒡᓇ. ᓄᑕᖅᑲᓄᑦ ᐃᓛ ᐅᖓᒋᔭᐅᓪᓗᑐᐊᔪᖅ, ᑕᐃᑲ ᐃᕿᑦᓯᒃᑲᓐᓂᖅᐳᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖃᐃᓕᓴᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᐸᓪᓕᐊᑎᔾᔪᒋᑦ, ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ. ᒪᕐᕉᓐᓄᑦ ᐃᑎᒐᖏᑦ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕆᐊᕐᓂᐊᖅᑖ ᓇᑦᑎᙳᐊᓐᓈᖅ, ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ two-foot high kick. ᖃᑉᓗᓇᐅᔭᙱᓪᓗᓂ ᖁᕕᐊᓇᕋᓗᐊᑯᓂ, ᐃᓄᒃᑐᑑᖅᖢᓂ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ, ᐊᒻᒪ ᑐᓵᔪᓯ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂᒃ Whitehorse-ᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᒫᓐᓇ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ. ᕿᑎᒃᑎᕗᓪᓗ ᓇᓂᓗᒃᑖᖅ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑦᑕᕐᒪᑕ ᖁᖑᑐᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒪ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᓗᒍᒫᕐᒥᖕᒪᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᙵᓇᕐᓂ ᑭᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᒪᓐᓇᕈᒫᖅᐳᖅ. 2000-ᖑᑎᔾᔪᒎᖅᑰᖅ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᓪᓕ. ᑕᐃᒻᓇ Hodgson Trophy-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕘᖅᑰᖅ ᐊᐅᓚᔨᓐᓂᕈᒪ. ᔭ, ᐊᐃᓕᐅᕋᐅᔭᖅᐳᑦ. ᐃᓯᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ, ᐃᑎᒐᖏᒎᖅ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᐳᖓ ᒪᕐᕉᓐᓄᑦ ᐃᑎᒐᖏᑦ ᑲᑎᙵᓗᒋᑦ, ᑖᒻᓇ ᓇᑦᑎᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᖕᓂᐊᓕᕐᒥᔮ. ᐱᖁᔭᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᐱᖓᓱᐃᕐᓗᑎᒃ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᐊᒻᒪ ᐃᑦᑎᐊᙱᒐᔮᒃᐸᑕ ᐅᑯᐊ ᐃᑎᒐᑎᑦ ᖃᐅᔨᓴᒐᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᐱᖃᑖ ᖁᑦᓯᓗᐊᖅᐸᑦ, ᐱᖃᑖ ᐊᑦᓯᓗᐊᖅᐸᑦ ᑕᐃᒪ ᐃᑦᑎᐊᙱᑉᐳᑎᑦ. ᑲᑎᒪᐃᓐᓇᕐᓗᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑦᑎᐊᙱᑉᐸᑕ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑎᑦ ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᑕᐃᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑯᐊ ᐃᑎᒐᑎᑦ ᐃᑦᑎᐊᙱᓗᐊᕐᒪᑕ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᙱᑦᑐᖅ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᔪᒫᕐᒥᔪᑦ. ᖃᑉᓯᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᑦ, ᑕᐃᒪ ᐃᓛ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᔪᒥᓇᖅᑐᑦ ᐱᙳᐊᓕᕐᓃᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ, James Williams ᑕᐃᒻᓇ Yellowknife-ᒥᐅᑕᖅ, Chris Stipdonk Fort Simpson-ᒥᐅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑕᐃᒻᓇ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᓪᓚᕆᒃᑐᖅ, Kyle Worl ᑖᕙᓂ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᐃᖅᑲᐅᒪᕙᒃᑲᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᕋᓐᓈᔪᓚᐅᒐᕗᑦ Tim ᐊᖑᑎᙳᐊᖅ, ᑖᒻᓇ ᐊᔪᙱᑦᑎᐊᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᐊᐅᓚᔨᔪᖓ. ᑕᐃᒪᑐᖅ ᑐᓵᓂᐊᖅᐳᑦ, ᑐᓵᙱᓐᓂᖅᐸᑦ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓂᐊᖅᐳᖅ, ᑭᖑᓕᖃᖅᑐᖅᑕᐅᖅ. Tim ᓄᓕᐊᖓᓗ Veronica ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᑕᕗᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᖅᐸᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕗᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᐱᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑐᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᒻᒪ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᒥᒃ ᐊᑐᓪᓚᕆᒡᓗᑎᒃ, ᑖᒻᓇ 2 inches-ᖑᖅᑰᖅ ᖁᕝᕙᕆᐊᔪᔪᖅ. ᐊᒻᒪ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᕐᒥ ᐱᒋᐊᕌᖓᑕ, ᑕᐃᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐅᔪᖅ ᐱᒃᑲᓐᓂᕈᐊᕐᓂᖅᐸᑦ ᐃᓱᒪᖅᓱᖅᑐᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎ, 1 inch, 2 inch-ᓘᓐᓃᑦ ᐱᒍᐊᕐᓂᖅᐸᒍ. ᐊᒃᑐᒃᑲᓐᓂᕈᐊᕐᓂᖅᐸᒍ ᓵᓚᒃᓴᖅᓯᒪᓕᕋᓗᐊᖅᑎᔾᔪᓂ, ᑕᐃᔭ ᐊᐃᓕᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᑯᕋᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᔪᒐᔮᑦ. ᐹᓪᓚᑦᑕᐃᓕᒪᔪᔪᑦ. ᑐᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑎᒐᖏᑦ ᒪᕐᕉᒃ ᑐᑦᓯᐊᕐᓗᑎᒃ. ᐊᐃ, ᐊᔭᐃ, ᓂᕕᖅᑲᔭᖅᐳᖅ. ᑭᑑᓂᐊᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓚᐅᖅᐳᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ 2024-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᐊᕐᓇᓂ, Randy Sigurdson, ᑕᐃᑲᓂ ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂᙶᖅᑐᖅ, 6 feet 3 inches. ᑖᒻᓇ gold-ᑖᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᒃᑯᑦ. ᐊᒻᒪ ᐊᖑᑎᓂ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ Colton Paul, 2024 ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, 8 feet 6 inches. ᑖᒻᓇ ᐊᖑᓯᖅᑲᔭᖅᑐᖅ, 8 feet 8 inches-ᖑᖕᒪᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑎᓂ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓂ 6 feet 6 inches. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯᓛᒃ ᑕᒫᓂ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐱᙳᐊᖅᑎᕗᓪᓗ ᐅᑉᓗᒥ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ hockey-ᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, basketball-ᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, volleyball-ᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᕿᑐᒃᑐᑦ. ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓂᕈᖕᓂ ᑕᕝᕘᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓈᒻᒪᒃᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᐅᕙᒍᑦ ᑕᐅᑐᒃᑎᑦᓯᖕᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᑕᕝᕘᓇ TV-ᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᓪᓗᑎᒃ. ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᕐᓗᑎᒃ ᐆᒃᑐᕋᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᑐᓯ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑕ, ᑭᑦᓯᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐊᑎᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᐅᑎᓂᒃ ᑎᒍᒥᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲ ᐊᒡᓛᑦ ᐃᒃᓯᕙᔪᖅ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑎ, ᑎᑎᕋᖅᑎᖓᑦ ᐃᒃᓯᕙᐅᔭᖅᐳᖅ. ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓈᒻᒪᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐋᖅᑭᐅᒪᒋᐊᓖᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᑎᖅᑲᑦ ᑐᓂᔭᐅᓗᑎᒃ ᑕᐃᑯᖓ ᒥᐊᓂᖅᓯᔪᓄᑦ ᑎᑎᕋᖅᑎᓂᒃ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᒃᐸᑕ ᑖᒃᓱᒧᖓ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓᑦ Nicole Johnson, ᐊᑎᓕᐅᕐᓗᓂ ᓈᒻᒪᒋᒃᐸᒋᑦ ᑕᐃᑯᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᕐᒧᑦ ᐃᓕᕙᓪᓕᐊᓕᕐᓗᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑦᓯᐊᖅᑐᔾᔫᔪᔪᑦ, ᐱᔭᕆᐊᖅᑯᖅᑐᔾᔫᔪᐃᑦ, ᑕᒫᓂᓗ ᒥᐊᓂᖅᓯᔭᖅᑐᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᑕᙱᑦᓯᐊᖅᑐᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᖁᕕᐊᓱᖕᒪᑕ ᐃᓛᒃ, ᐱᙳᐊᕐᓂᐅᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᖁᕕᐊᓇᔪᓚᐅᕐᒪᑦ, ᐊᑎᕋᖃᕋᓗᐊᖅᑐᓂ ᐱᔪᒥᓵᖅᐳᒍᑦ, ᐊᑏ ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ ᐃᓅᔪᓯ, ᐊᔪᙱᑦᑐᓯᑉᑕᐅᖅ. ᐊᒥᓲᓗᐊᕌᖓᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᐸᔪᙳᐊᖏᑦ ᐊᑕᐅᓯᐅᕕᑦᑐᑦ. ᐃᑲ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᐅᖅᑰᕐᒪᑕ ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᐊᑐᖅᑰᖅᑐᑦ, ᐅᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ. ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐅᑯᐊ. ᐃᓯᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ. Okay. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᕉᖅ, ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᒥᒃ ᐅᖃᓕᒫᖅᐳᖓ. ᐊᖑᑎᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᑖᒻᓇ ᓯᕗᓂᕐᒦᑦᑐᖅ ᐊᖑᑎᓂ Kyle Worl, 8 feet ᐅᖓᑖᓅᖅᑰᕈᓇ ᐊᐅᓚᔨᓐᓂᕈᒪ ᐊᔪᙱᑕᐱᔾᔪᐊᖓ, ᓇᐃᓗᐊᙱᑦᑐᖅ, ᑕᑭᓗᐊᙱᖦᖢᓂᓗ. ᐊᖑᑎᓂᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ 4 feet ᐱᒋᐊᖅᑰᖅᑐᑦ ᐅᕝᕙᓘᕝᕙ ᐊᖑᑎᑦ, ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᕋᐅᑦ ᐱᒋᐊᕌᖓᑕ ᐊᐅᓚᔨᓐᓂᕈᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ 4 feet, ᐊᖑᑏᑦ ᓇᓕᐊᖑᑉᐸᖓ ᐊᐅᓚᔨᙱᒐᔮᒃᑲᒪ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᖁᔭᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᒃᑯᑦ ᒪᓕᖕᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒻᒪ 2 inches-ᖑᔭᕌᖓᑕᐅᖅᑰᖅ ᑕᒻᒪᙱᓐᓂᕈᒪ, ᖁᒻᒧᒋᐊᖅᑕᐅᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᑕᒪᕐᒥᓗᒃᑖᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᒃᑐᐊᓂᒃᐸᒍ. 2 inches-ᖑᖅᑰᖅᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐆᒃᑐᕋᐅᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓪᓚᕆᖕᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ. ᑕᐅᑐᓪᓚᕆᖅᑰᖅ ᒪᓂᒻᓇ ᐱᐊᓛᖅᓴᓘᖅᐸᒋᑦ ᖁᖓᑉᐸᒋᑦ. ᐃᖅᑲᐅᒪᕙᑉᑎᒋᑦ. Smiley. Up. ᐊᒃᑐᕐᒪᖔᒍ, ᐊᒃᑐᒑᒎᖅ ᓈᒻᒪᒃᑐᖅ. ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑕᓐᓈᖅᑕᐅᖅ, ᑭᓇᓐᓈᕈᓇ? ᑖᒃᑲ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᖃᑦᑖᔪᓚᐅᖅᑐᖅᑕᐅᖅ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᑐᖅ ᐃᓚᒋᓚᐅᖅᑕᕗᑦ Attima Hadlari, ᑖᒃᑯᓂᖓᑦᑕᐅᖅ ᒥᒃᑕᐅᔪᐃᑦᑑᓚᐅᕐᒪᑦ. ᐱᙳᐊᖅᑎᓂᒃ ᒥᐊᓂᖅᓯᑦᑎᐊᔪᓚᐅᖅᑐᓂᓗ, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪ Ernie Bernhardt, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᑦ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᐳᑦ ᐃᓛᒃ, ᐊᒻᒪ ᐃᓕᒃ ᑐᓗᒐᕐᓇᐅᑉ ᐅᐃᒋᓚᐅᖅᑕᖓ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᐳᑦ. Arctic Winter Games-ᑎᔾᔪᒋᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᒥᐊᓂᖅᓯᔪᓚᐅᕐᒪᑕ. ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᐅᔭᖅᐳᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᓗᐊᕕᓚᐅᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪ Big Bob, ᑕᐃᑲᓂ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, ᑕᐃᒻᓇᑦᑕᐅᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑎᒋᓚᐅᖅᑕᖏᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᓇᓂ ᒪᕐᕉᒃ ᐊᐅᓚᔨᔭᒃᑲ ᓄᓇᒦᙱᓕᖅᑐᑦ Alaska-ᒥᐅᑕᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᐊᔪᙱᑦᑎᐊᓚᐅᕐᒪᑕᑦᑕᐅᖅ. ᕿᕋᑕᒐᔮᕐᒪᑦ. ᐊᒃᑐᑦᑎᐊᕐᒪᖔᒍ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᓄᑦ ᑕᑯᒋᐊᒻᒫᔪᔪᑦ ᓈᒻᒪᖕᒪᖔᑦ. ᐃᑎᒐᖏ ᑲᑎᒪᐃᓐᓇᕆᐊᓕᒃ, ᐱᖃᑖ ᖁᑦᓯᖕᓃᙱᓗᓂ, ᐱᖃᑖ ᐊᒻᒧᖓᙱᓗᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑦᑎᐊᓗᑲᐅᕐᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᔪᔪᑦ. ᐊᖑᑎᒃᑳ ᓇᓃᓕᖅᐸᑦ ᐅᖃᕋᔭᕋᓗᐊᕐᒥᔭᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᕐᕕᖓ ᐃᓗᓯᒃᑐᖅᐸᓗᔾᔫᒻᒪᑦ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ ᖃᐅᔨᑦᑕᙱᓐᓇᒪ. Up. ᐊᐃ, ᓂᕕᖅᑲᔭᖅᑰᖅ ᐊᒃᑐᖅᐹ. ᐊᔾᔨᒌᖅᑲᔭᒐᓪᓛᕚ ᒫᓃᑦᑐᒃ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᐊᒥᓲᖅᑰᕐᒪᑕ ᐅᑯᐊ. ᐃᑦᓯᐊᕌᖓᑕ ᖁᕕᐊᓐᓇᕆᐅᖅᑰᖅ ᐊᒃᑐᒫᖅᖢᒍ. ᐊᐃ. ᐊᕐᓇᑦ ᑕᓕᖅᐱᒻᒦᑦᑐᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᓴᐅᒥᒻᓃᓪᓗᑎᒃ, ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᑕᒪᐅᓇ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. ᐊᔪᙱᐊᑕᕐᓂᐊᕐᒥᔪᒃ ᑕᒪᕐᒥᒃ. ᑎᒎᑎᙱᒻᒪᑕ ᓱᓕ ᑕᐃᒪ ᐊᑕᔪᑦ ᓱᓕ. ᓇᓗᓇᙱᔪᔪᖅ ᐱᖓᔪᐊᓐᓂ ᐆᒃᑐᕌᖓᑕ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᒍ ᑎᒎᑎᔭᖅᑐᔪᔪᖅ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ. ᐊᐃ, ᐊᐃ, ᓂᕕᖅᑲᔭᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪ ᖁᑦᓯᒃᓯᒋᐊᖅᑰᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᑦ, 2 inches-ᖑᓇᕐᓕᐊᑦ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᐊᒃᑐᐱᑦᑐᐊᕆᕚ. ᐊᕐᓇᓂ. ᑖᒻᓇᓗ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ ᐊᖑᑎᑦ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᓇᓃᓕᖅᐸᑭᐊᕈᓇ. ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ ᑖᒻᓇ, ᐊᕐᓇᓂ 6 feet 3 inches. ᑖᒻᓇ gold-ᑖᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ 2024. ᑲᓛᖦᖠᓐᓂ ᓄᓇᓕᒃ, ᑲᓛᖦᖠᕐᒥᐅᑕᖅ Randy Sigurdson ᐊᕐᓇᓂ 6 feet 3 inches. ᑖᒻᓇ gold-ᑖᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. 2024 ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦᑕᐅᖅ ᑖᒻᓇ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ Colton Paul, ᑖᒻᓇ 8 feet 6 inches-ᒧᑦ ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᑦ ᐊᖑᑎᓂ 8 feet 8 inches, ᐊᕐᓇᓂ 6 feet 6 inches. ᐊᐃ, ᓂᕕᖅᐸᓐᓇᖅ. ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᓯᐃᓛᒃ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ Whitehorse, Yukon. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᓕᖅᑎᖃᙱᖦᖢᑎᒃ ᐃᖢᐊᕐᓂᖅᓴᐅᔪᖕᒪᑦ ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᐳᒃᑭᒃᑑᕐᓂᒡᓘᓐᓃᑦ runners-ᓂᒃ ᐊᑐᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᔭ ᐱᙳᐊᔪᓚᐅᕈᕗᖓ basketball-ᓗᖓ, volleyball-ᓗᖓ, Yellowknife-ᒧᐊᕋᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐳᒃᑭᒃᑐᓂᒃ ᓂᐅᕕᖅᐸᓕᓚᐅᖅᐳᒍᑦ. ᐊᒥᓲᒐᑉᑕᐃᓛ ᐊᓈᓇᒐ ᓄᑕᕋᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᒥᓲᓂᒃ. ᑕᐃᒪ ᐃᖢᐊᖅᓴᕐᓂᖅᓴᐅᔪᓚᐅᖅᐳᖅᑕᐅᖅ ᓂᑲᖃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕌᖓᑦ. ᑕᐃᑲᓃᑦᑐᖅ ᒫᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᖃᑕᐅᔪᖅ ᐳᒃᑭᒃᑑᕐᓂᒃ runners-ᓂᒃ ᐊᑐᙱᖦᖢᓂ. ᐃᓚᒌᑦ ᑲᑎᒪᓪᓗ ᕿᒃᑲᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᖅ ᒫᓐᓇ. Alaska-ᒥᐅᑕᐃᑦ, Yukon-ᒥᐅᑕᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, ᓄᓇᕕᒃᒥᐅᑕᐃᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂᙶᖅᑐᓂᒃ. ᖃᐅᔨᓂᐊᕋᕗᒍᑦ ᑭᑐᑦ ᐱᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᒃᓇᓕ James Williams ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ NWT-ᒥᐅᑕᖅ. ᑲᒥᓪᓛᔪᖕᒪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᕋ, ᑖᒃᑯᓂᖓ runners-ᓂᒃ ᐊᑐᔪᐃᑦᑐᖅ. ᐊᓈᓇᖓ ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ, ᐊᑖᑕᖓ Tom, hockey-ᖃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᔪᒍᑦ Arctic Winter Games, ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᖓᑦᑕᐅᖅ. Goalie-ᐅᔪᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ. ᐊᔪᙱᑦᑐᓚᐅᔪᐊᖅᑕᐅᖅ ᐊᑖᑕᖓ goalie-ᐅᓂᕐᒥᒃ NWT-ᖑᑎᔾᔪᑕ. ᑕᒫᓃᙱᓕᖅᑑᒐᓗᐊᖅᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ Yellowknife-ᒦᑎᔾᔪᖓ ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ. ᐃᓕᑕᕆᓚᐅᕐᒪᖓ ᖁᕕᐊᒋᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋᑉᑕᐅᖅ. ᐊᐃ, ᒥᓄ ᐅᕿᒋᑯᓂ. ᐊᐃ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᑦ, ᑖᒻᓇ ᖁᑦᓯᒃᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒪᑦ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᒃᑯᑦ. ᐊᓂᖕᒥᐊᖅᐸᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ. ᓇᓗᓇᑯᓂ, ᑭᓇ ᓵᓚᒃᓴᑐᐊᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᖔᑦ ᑭᓇ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᐳᒍᑦ. ᑕᑉᐳᓇ TV-ᒃᑯᑦ. ᐊᕙ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᐸᒃᑲ. ᐊᐃ, ᐊᔭᐃ. ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᕐᓗᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒃᑐᙱᑉᐸᔾᔪᒃ ᐲᐊᕐᓗᑎᒃ. ᑎᒎᑎᔭᕆᐊᖃᕐᓗᑎᒡᓗ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒃ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᒃᑯᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ, ᐊᖑᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ. ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᐃᑎᒐᖏᓐᓂᒃ ᑲᑎᙵᓗᒋᑦ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒃᑕᖓ. ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᕉᖅ ᑖᒻᓇ. ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇ. ᐅᑉ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᓐᓈᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᒃᑐᖅᓯᒍᐊᓪᓚᕆᔪᔪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐱᖓᓱᐃᕐᓗᑎᒃ ᐱᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᓯ. ᐆ, ᑭᓇᑭᐊᖅ ᐊᒃᑐᑦᓯᐊᒥᐊᖅ. ᐃᓱᐊᓄᑦ. ᐊᔪᙱᑯᓂ. ᐆ, ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᒻᒪᒍ ᑖᓐᓇᓗᒃᑖᖅ. ᐊᕐᓇᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒦᑦᑐᑦ ᑕᒪᐅᓇ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᖓ, ᐊᖑᑎᑦ ᓴᐅᒥᖕᒥ ᐃᑦᑐᑦ. ᐊᒃᑐᖅᓯᕗᖅ. ᐊᔪᙱᓚᖅ. ᐊᔭᐃ, ᐹᓪᓚᒃᑐᖅ ᐊᕐᓇᖅ. ᐊᒃᑐᙱᒐᔮᖅᑰᒐ. ᐊᓄᑭᐊᕈᓇ, ᐆᒃᑐᕋᐅᑦ ᓱᓇᖓᓃᓕᕐᒪᖔᑦ ᐅᖃᖅᑕᙱᒻᒪᑕ ᑐᓵᖅᑕᙱᑕᑉᐳᑦ ᒪᒥᐊᓅᒐᓗᐊᖅ ᐅᖃᖅᑕᙱᑉᐸᕋ. ᕼᐃᒃᑯᐊ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᒥᓱᕈᕋᐅᔭᕐᒥᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐱᖃᑖ ᐱᒋᐊᓕᖅᐸᑦ ᑕᐃᓐᓇ one foot ᑖᒐᖕᓇ ᐃᓄᖃᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᐊᒻᒪ ᓂᐱᖁᔭᐅᕙᒡᓗᑎᒃ. ᐹᓪᓚᒃᐳᖅ, ᐱᑦᓯᐊᙱᑉᐳᖅ. ᐅᑉ. ᐊᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᖕᓂ ᐊᑐᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒻᓇ ᖁᒻᒧᑦ ᐱᓂᕈᐊᕈᕕᑦ ᑕᓕᑎᑦ ᐊᑐᓪᓚᕆᔪᖕᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᐸᓯ. ᐋᓐᓇ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᐊᕐᓇᖅ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᒻᒪᖔᑦ ᑐᒡᓕᐊᓃᓪᓗᓂ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖑᑏᑦ. ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᒃᓴᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᒪᕐᕉᖕᓄᑦ ᐃᑎᒐᑎᑦ ᑲᑎᙵᓗᒋᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᖕᓂᐊᓕᕐᒥᔮᑦ. ᐃᑎᒐᑎᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᐃᓐᓇᕆᐊᓖᑦ ᐱᖃᑖ ᖁᓛᓃᓗᐊᙱᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓕᖅᑯᑦᓯᐊᕐᓗᒋᑦ, ᑕᐃᔭ ᒥᓯᒃᑯᕕᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒋᑦ ᒥᑦᓯᐊᕐᓗᑎᓪᓗ, ᑕᐃᔭ ᑕᐅᑐᒍᐊᔪᔪᑦ ᐃᑦᓯᐊᖅᑐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᑕᓕᒥᒃ ᐊᑐᓪᓚᕆᔪᔪᑦ. ᐊᐃ, ᐊᐃ. ᖁᒃᑲᑖᓪᓚᒃᐸᑕᓗ ᓂᐅᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓰᖅᑯᖏᑦ, ᕿᐱᙱᑉᐸᑕ ᒥᓯᑐᐃᓐᓇᕐᓗᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᕋᔭᙱᒻᒥᔪᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑐᕋᔭᖅᑐᖅ ᓂᐅᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᓰᖅᑯᖏᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᕿᑉᐸᑕ ᐲᕋᔭᖅᑐᖅ, ᐃᓛ ᐊᑐᕋᔭᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐆᒃᑐᒐᖅ ᐋᖅᑭᒃᑕᐅᓇᔭᖅᑐᖅ ᑕᐃᔭ. ᓇᑭᓗᒃᑖᑦᓯᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ. ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᖕᒪᑕᓗ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᖁᕝᕙᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᑯᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᓪᓚᕆᖕᓂᐊᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᑖᕗᖓ ᖁᑦᓯᓗᐊᓕᖅᐸᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᕐᓗᑎᒃ ᐱᓂᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. Underwood-ᖑᖅᑰᖅ ᑖᒻᓇ. ᐄ, ᑖᒻᓇ Underwood ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᑭᔪᔾᔪᐊᕈᓇ, NWT-ᒥᐅᑕᖅ, ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᐊᖑᑎᓂ. James Williams, ᑕᐃᒪᐅᓕᕆᕗᖅ ᑖᒻᓇ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ, ᑲᒥᓪᓛᖅᑐᖅ, ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ ᐱᓂᐊᕐᒪᖔᒍ. ᐃᓚᖏᑦ ᓂᐸᐃᑦᑐᔾᔪᐃᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᓂᐱᖅᑯᖅᑐᒍᐊᔪᔪᑦ. Go James. ᐊᒃᑐᖅᐹ. ᓈᒻᒪᒃᐸ? ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᔪᖅ. ᖁᑦᓯᒃᐸᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑦ ᓇᓗᓇᕈᓐᓃᕐᓂᐊᕆᕗᖅ, ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓕᕐᒥᔪᑦ. ᑖᓐᓇᓕ Chris Stipdonk, Fort Simpson-ᒥᐅᑕᖅ, ᐊᖑᑎᓂ, ᐊᓗᕐᓗᐃᔭᐅᑎᓂ ᐲᔭᖅᑐᖅ. Chris, ᑕᐅᑐᒃᓯᐅᒃ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᕙ? ᐄ, ᓈᒻᒪᒃᑐᕉᖅ. ᐊᕐᓇᓂ ᑭᑑᓕᖅᐸᓪᓕᑭᐊᖅ, ᑕᐃᓐᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ ᐃᓛ Nicole Johnson, ᑕᐃᑲ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓚᕆᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᑉᓱᒪᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᑖᒻᓇ, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓂ ᓯᕗᓕᕆᔭᐅᔪᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂ, head official-ᓚᒐᐅᔪᖅ ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑕᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᐱᒋᐊᖅᑐᓂ 1986 Whitehorse-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᕋᕇᔪᓚᐅᖅᑐᑦ, 1984-ᒥ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᑐᕐᓗ Yellowknife-ᒥ Elizabeth Boyce. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᖅᑰᓕᖅᐳᒃ, ᐊᑭᕋᕇᒐᓗᐊᖅᑐᑎᒃ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᙱᓕᕋᓗᐊᖅᑐᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂᓕ ᑕᒪᐅᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᑦᑕᓕᖅᐳᑦ. ᑖᒻᓇ ᖁᕕᐊᒋᖕᒪᒍ ᐱᙳᐊᕐᓂᖅ. ᐊᕐᓇᓂ ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᒃᑭᐊᖅ, ᑕᐃᑲ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ. ᑕᑯᒋᐊᖃᑦᑕᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ ᐱᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᒃᐸᑦ ᐊᖏᖅᑕᐅᒃᐸᑦ ᐱᓱᒋᐊᓕᕐᓗᑎᒃ. ᑭᓇᓐᓈᖅᑕᐅᖅᑭᐊᖅ ᑖᒻᓇ ᑲᒥᓪᓛᖅᑐᖅ. ᓱᒃ. ᔮᖅ, ᐱᑦᓯᐊᙱᑉᐳᖅ. ᐊᔭᐃᒐᓗᐊᖅᐹ, ᓱᒃ ᑐᓈᑐᖅ ᓱᒪ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᐳᑦ ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ, ᐃᑎᒐᖏᓐᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᒃᓴᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᓴᑉ. ᓂᕕᙱᑉᐳᖅ. ᑕᕝᕙ. Kyle, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᑖᒻᓇᑦᑕᐅᖅ ᑲᒥᓪᓛᖅᑐᖅ ᐃᖢᐊᕆᓂᖅᓴᐅᖕᒪᒍᑦᑕᐅᖅ. ᐃᓚᖏᑦ ᐳᑭᒃᑑᖅᓯᒪᒍᐊᔪᐃᑦᑐᑦ, ᐊᑐᔪᐃᑦ ᐊᓗᕐᓗᐃᔫᑎᓂᒃ. ᐃᓚᖏᓪᓕ ᐊᑐᖅᐸᒃᓱᑎᒃ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛᒃ ᑕᒫᓂ Whitehorse-ᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ 2026, ᐅᑉᓗᒥ ᐃᓛ ᒪᕐᕈᐊᑦ, ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026. ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑎᒐᓂᒃᐸᑕ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓂᐊᕆᕗᒍᑦ, ᑎᑎᖅᑲᒥᒃ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᕋᒪᓕ ᐅᕙᖓ. ᑕᐃᑲ ᒥᐊᓂᖅᓯ ᐃᓅᕕᖕᒥᑦ, ᐊᑎᐊ ᐳᐃᒍᕋᒃᑯ, ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᒥᒃ ᐊᑐᓕᖅᐳᖅ, ᓄᖅᑲᖓᑦᓯᐊᓗᑲᐅᕐᓗᓂ ᐋᖅᑭᒋᐊᖃᕐᒥᖕᒪᑦ. Northern Games-ᒥᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᕌᖓᑕ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᔪᔪᖅ. Eddie Arey ᑕᐃᓐᓇ, Eddie Lennie-ᓗ. James Williams, Yellowknife-ᒥᐅᑕᖅ, ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᓕᕆᕗᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᕋᕇᒃᐸᒃᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ ᐊᑎᖏᑦ ᑕᐅᑦᑐᖏᑦ NWT-ᒥᐅᑕᖅ, Alaska-ᒥᐅᑕᕐᓗ, ᐱᙳᐊᓕᖅᑲᒻᒥᐅᙱᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐅᑭᐅᑦ ᖃᑉᓯᐅᓇᕐᓕᑭᐊᖅ. ᐃᑎᒐᖏᓐᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᒃᓴᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑖᒻᓇᑦᑕᐅᖅ ᒥᐊᓂᖅᓯᔪᓚᐅᖅᑐᖅ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᕐᒥᔪᖅ ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ ᐊᕐᓇᖅ Delma Kisoun. ᑖᓐᓇ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᒃ ᒥᐊᓂᖅᓯᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᕙᒃᖢᓂᓗ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ ᐃᖅᑲᐃᑎᑕᐅᒐᒪᓗ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᑉᓯ. ᐊᖑᑎᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ, ᒫᓐᓇ ᐊᕐᓇᖅᑲᐃ ᐱᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᕆᕙᑦ. ᓂᕕᖅᑲᔭᖅᐳᖅ, ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ. ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᑦᑕᕋᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᕆᙱᑕᒻᓂᒃ ᐃᓛ ᑐᑭᓯᑦᑕᙱᓐᓇᒪ ᑭᓯᐊᓂ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐳᖓ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᑉᓗᖓᓗ ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᒃᖢᓂ. ᐅᐊ, ᖁᑦᓯᑯᓂ. ᐊᒻᒪᓗᖅᑲᐃ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᑦ, ᐊᖅᓴᙳᐊᓐᓈᑦ ᐃᓛ ᐊᒃᑐᒎᓂᓗᒃᑐ. ᕿᓯᖕᒥᑦ ᐅᑯᐊ ᓴᓇᓯᒪᔪᔪᑦ. ᒪᔪᕋᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᐳᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦ, ᐊᔭᐃ. ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ ᓈ ᐅᑯᐊ ᐃᒻᒪᖄ ᑎᖅᓴᓪᓕᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᓂᓗᒐᐃᑦ. ᐃᓛ ᐊᕐᓇᓂ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᔭᐅᓂᓗᒃᑐᖅ Randy Sigurdson ᑲᓛᖦᖠᒻᒥᐅᑕᖅ, 2024-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᐊᒃᑐᖅᓯᓚᐅᖅᑐᖅ ᑖᐳᖓ 2-foot high kick-ᒥ 6 feet 3 inches. ᐊᖑᑎᓂᓕ Colton Paul Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ 2024-ᒥ 8 feet 6 inches. ᐊᖑᓯᖅᑲᔭᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᕝᕘᓇ ᑕᐅᑐᒃᑐᒍᑦ 2007 ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ, ᐊᖑᑎᓂ ᑖᒻᓇ ᖁᑦᓯᓐᓂᖅᐹᖅ ᑎᑎᖅᓯᒪᔪᖅ 8 feet 8 inches, ᐊᕐᓇᓂ 6 feet 6 inches. ᔮ, ᐊᒃᑎᖏᒐᔮᖅᐳᒐ. ᐊᒥᓲᙱᑉᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒥᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ ᑕᐃᒪ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᑭᑐᑦ ᑭᖑᓪᓕᖅᐸᐅᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐱᖓᓱᑦ. ᑕᐃᑭᓕ Underwood ᐆᒃᑐᕋᓗᐊᕈᓗᒃ ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ. ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᓕ ᐱᙳᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐃᑎᒐᖓᓐᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᒃᑲ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᓈ 2-foot high kick-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᑕᐃᒪ ᐃᓄᒋᐊᒃᐸᓪᓕᐊᓕᖅᐳᑦ ᑕᑯᕙᓯ ᑖᒐᒃ ᓇᖅᓯᕐᓂᒥᐊᓕᕐᒪᔪᑦ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᑦ ᑕᐅᑐᒍᐊᖅᑐᑦ ᑭᑐᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᕐᒪᖔᑕ ᑭᑐᓪᓗ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᓐᓇ ᐃᖃᐃᓕᓴᖅᐱᒃ ᑖᒃᑯᓄᙵ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᑦ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᖅ. ᐊᒻᒪ ᑖᒻᓇ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᑉ ᐃᓗᐊᓂᑦᑕᐅᖅ volleyball-ᖅᑐᙴᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙᓃᑦᑐᐃᑦ. ᓇᓂᒃᑯᐊᖑᒐᓗᐊᖅ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ ᕿᑎᒡᕕᖓᓐᓂ. ᐊᕐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐊᔪᙱᑦᑐᔪᐃᑦ ᖁᑦᓯᑯᓂ. ᐊᒃᓱᒪ. ᐊᐃᓛ, ᐊᐃᓛ, ᐊᔭᐃ. ᑕᐃᒪ ᐱᐊᕋᒥ ᓇᓗᓇᙱᑉᐳᖅ ᑎᒎᑎᓕᖅᐳᖅ. Yukon-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᓇᐅᓚᔨᓐᓂᕈᒃᑯ. ᐃᓐᓇ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᓂᒃ ᓄᔭᖃᕐᓂᖅᐸᑦ Yukon-ᒥᐅᑕᖅ ᐊᕐᓇᖅ, ᐊᔪᙱᑦᑐᑦ ᓈ. ᑕᐃᓐᓇᓕ Chris ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐊᒡᒐᐅᑎᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐱᒋᐊᔪᖕᒪᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᓛᒃ ᑖᕙᓂ ᐊᖑᑎᓂ. Stipdonk Fort Simpson-ᒥᐅᑕᖅ, NWT-ᖑᓇᔭᖅᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒡᒐᖅᑐᖅᑕᖏᑦ. NT, NT, NT-ᒎᖅ. ᖃᑉᓯᓂᑭᐊᖅ ᓯᑕᒪᓂᐅᖅᑰᖅ ᓄᑕᕋᓕᒃ ᐊᔪᙱᑦᑐᒥᐊᓪᓗᔪᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᓄᑕᖅᑲᕆᓚᐅᖅᓯᒪᔭᒃᑲ ᓄᑕᕋᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒍ. ᐅᐃᒪᐃᑦᑐᑦ ᓈ ᓄᑕᕋᖏᑦ ᓇᒃᓴᖅᖢᒋᑦ. ᐊᔪᙱᓚᖅ. ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᒃ. ᐃᑦᓯᐊᙱᑦᑐᒎᖅ ᓂᐅᖓ, ᑕᐃᒪ ᑕᑯᕙᓯᐅᒃ. ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ ᑕᒪᒻᒪᐃᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯᓛᒃ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓇᓕᐊᖑᓕᕆᕙ ᐅᓇᖃᐃ ᑲᓛᖦᖠᒻᒥᐅᑕᖅ ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᑎᖕᒥᓲᖅᑎᑦ ᓈ ᑲᑉᑎᖓ. ᑕᐃᑲᓃᓐᓂᖅᐸᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖅᐸᑦ ᓱᓕ ᑖᒻᓇᐅᖅᑰᖅ ᑕᐅᑦᑐᖓ, ᑕᒻᒪᙱᓐᓂᕈᒪ. ᐊᐃ, ᐊᐃ, ᐊᐃ. ᐅᔪᒥᓱᑯᓂ. ᐅᓂᐅᒐᔮᒐ ᐊᖃᐃ. ᑕᐃᒪ ᑲᑎᒪᐃᓐᓇᕋᓕ ᐊᓱᒎᖅ, ᑕᐃᒪ ᑲᑎᒪᑦᓯᐊᙱᒻᒪᓂᒃ ᑕᐅᑐᒐᐅᖕᒪᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓄᑦ, ᑎᒎᑎᖕᒪᑦ ᑕᐃᒪ ᐱᐊᖅᐳᖅ. Kyle Worl, ᑕᐃᒪ ᐊᖑᑎᓂ ᐆᒃᑐᕋᓕᕐᒥᔪᖅ. 8-6-ᒨᖅᐸ ᐊᐅᓗᔪᒍᒪ ᓇᓗᕗᖓ 8-4-ᓘᓐᓃᑦ. ᖁᒃᓴᑦᑕᖅᐳᖅ, ᐊᑏᒎᖅ. ᓇᐃᑦᑐᖅ ᓈ ᐅᕙᒻᓂᑦ ᓇᐃᓐᓂᖅᓴᐅᖅᑰᖅ ᐊᔾᔨᒌᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑰᖅ ᑖᒻᓇ Kyle Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᓇᒧᓗᒃᑖᑦᓯᐊᒥᐊᖅ ᐊᐅᓪᓚᖅᑕᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᐃᒪ August-ᖑᑎᔾᔪᒍ ᑕᒫᓃᓚᐅᖅᑐᖅ ᐋᑐᕚᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᓯᔭᖅᑐᖅᖢᓂ Mexico-ᒥᐅᑕᓂᒃ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᕈᓘᔭᕐᓂᒃ ᓇᕐᖓᕆᔭᐅᓪᓚᕆᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᐊᔪᙱᐊᑕᖅᖢᑎᒃ ᐆᒃᑐᕋᖅᐸᓚᐅᖅᑐᑦ, New Zealand, ᓇᑭᓗᒃᑖᖅ. ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᐊᕐᓇᓂ ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐊᖑᑎᓂᓪᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑎᒐᓐᓄᑦ ᐊᕿᒋᒋᐊᒃᑲ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᓈ 2-foot high kick-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ Whitehorse-ᒥ 2026. ᐊᓱᐃᓛ. ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᕆᕕᓯ? ᐊᑏᓗ. ᐆ, ᐊᒃᑐᖅᑰᒑ, ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ, ᐃᓐᓇ ᐊᕐᕋᒃᑲ. ᐅᓕᐊᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯᓛᒃ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᓯ ᒫᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse. ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᖅ ᐱᙳᐊᖅᐱᒡᔪᐊᖓᑦ ᑕᐃᑲᓃᑎᔾᔪᒍ ᑖᒻᓇ ᐅᑭᐅᖑᔪᖅ 2026. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐃᓚᖏᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᒃᑯᓪᓗ ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ. ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐱᓂᒃᑭᐅᖃᓚᐅᒋ 2 or 300-ᖑᖅᑰᖅᑐᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᒻᒪᙱᓐᓂᕈᒪ. ᑕᐃᑯᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ curling, basketball, volleyball, hockey-ᑦᑐᐃᑦ, badminton, ᑭᓇᓗ curling-ᓗᖃᐃ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓂᐊᓛᖅᑐᑦ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᐅᖕᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᑐᖅ ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᑐᓴᐅᒪᒐᓗᐊᒐᕗᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ hockey-ᖅᑎᖓ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, Yukon-ᒥ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᑲᓗᐊᑯᓂ ᑕᑯᑉᓗᒋᑦ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐃᕐᖑᑕᐃᑦ, ᐃᕐᓃᑦ, ᐸᓃᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖅᐸᑦ ᑕᐃᑲᓃᙱᓐᓂᕐᓗ Whitehorse-ᒥ ᑕᒪᐅᓇ ᑕᐅᑑᔭᕆᑦ ᑐᙵᓱᒡᓗᑎᑦ. ᕼᐅᒃ, ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᓂᕕᖅᐳᖅ, ᐄᑯᓗᒃ ᐊᔭᐃᖑᒐᓗᐊᖅ. ᐊᒻᓇ Underwood ᐱᒋᐊᓕᕆᕗᖅ ᑕᑭᔪᕐᔪᐊᖅ ᐃᓅᕕᒻᒥᐅᑕᖅ ᐊᐅᓚᔭᖃᑕᐅᔪᖅ ᑕᑭᓪᓚᕆᖕᒪᑦ. Size 14-ᒎᖅ runners-ᓂᒃ ᐊᑐᒻᒫᔪᔪᖅ ᐃᑎᒐᖅᑐᔪᒻᒫᔪᖅ. ᐊᕐᓇᑎᒎᑎᓕᕆᕗᑦ ᑕᐃᒪ ᐲᕐᒪᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᑐᐊᓕᕆᕗᖅ. ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ. Underwood, ᐃᓅᕕᒻᒥᐅᑕᖅ, Team NWT-ᒧᑦ ᑖᒻᓇ. ᑕᐅᑐᒎᔪᖅ, ᐊᑕᐅᑭᓚᑭᐊᖅ. ᐊᒃᑐᖅᐱᒋᕚ, ᑭᓇᒃ, ᐋᑭᐊᕆᓐᓇᒃ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᕙ. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᑦ ᑕᑯᕕᐊᑦᓯᐊᓇᐃᔪᓂᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᐊᓂᒃᑕᖓ ᓈᒻᒪᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᕼᐅᑉ. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᑯᓗᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᒍᒃᑯᑦ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᖏᓐᓇᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑎᑦᑎᓚᐅᕋᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑉᓗᑦ ᒪᕐᕉᒃ ᖄᖏᖅᑑᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ. ᐅᓇᐅᒐ iPad-ᓛᒎᔪᓂᒃ ᓇᒃᓯᐅᑎᐊᓛᓕᖅᖢᓂᖓ ᑕᒡᕙᐃᓐᓇᕐᓗ ᑎᑭᖦᖢᓂ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᓯᒪᔭᒃᑲ ᐅᑯᐊ. ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᕋ ᓈᒻᒪᒋᒥᐊᓚᐅᒐᕋ ᑕᐃᒃᑰᓃᓐᓇᖅ ᐊᑐᔪᓕᖅᑐᑦ. ᐊᑉ. ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᒃ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᕙ. ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐊᒥᓱᙳᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᓖᒃᑲᐃ volleyball-ᑎᖏᑦ ᑕᐃᑲᓃᑦᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᕼᐋᑭᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. Bus-ᑰᔪᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐅᖓᓯᒃᑑᔪᖕᒪᑕ ᑕᑯᒐ ᖁᙱᐊᕆᐊᕈᐊᒐᓗᐊᖅᖢᓂ. ᕼᐋᑭᖅᑎᖏᑦ ᐊᕙᓂᓴᔪᐊ ᐃᖦᖢᑎᒃ, ᑕᒫᓂᓗ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᒫᓂᓴᔪᐊ ᐃᖦᖢᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᖃᔪᖕᒪᑕ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᔾᔨᖁᑎᖏᓐᓂᒡᓗ ᐊᑐᕌᖓᑕ bus-ᒧᑦ ᐃᑭᓘᔪᐊᓚᖃᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᕐᓗᑎᒃ. ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᐅᑦᑕᓂᐊᓕᕆᕙ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒦᑦᑐᑦ, ᐊᖑᑎᑦ ᓴᐅᒥᖕᓃᑦᑐᓂᒃ ᑕᕝᕘᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᒃᑲ. ᑕᕐᕆᔭᖅᑐᓯ ᐄᓛ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᑎᑦᑎᑦᑎᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ, Whitehorse, Yukon-ᒥ 2026. ᓇᓕᐊᖑᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᑲ ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑦ ᑭᐊᓐ ᓇᓗᒋᕙᕋ. ᑖᒻᓇᓕ James Williams ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᕗᖅ. ᖁᑦᑎᖕᓂᖓ ᖃᐅᔨᕈᐊᕐᓇᕋᓗᐊᖁᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐄᓛ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ, ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒃᑕᖓᑦ. Two foot high kick, ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐅᖓᑕᐅᓗᐊᒐᔮᒃᑯᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᐊᖑᑦ. ᑕᐃᒪ ᐋᖅᑭᒋᐊᖅᐸ ᒪᐅᖓ, ᒫ ᐱᒋᐊᕐᓗᖓ ᐊᒃᑐᖅᑑᓗᐊᖅᑰᕋᑉᑯ ᓱᓕ. ᐃᓚᖏᑦ ᑭᖑᐱᐊᕌᕐᔪᓪᓗᒻᒫᑐᐊᔪᔪᑦ, ᑕᐃᑯᖓ ᐃᓕᑦᓯᐊᕌᓂᒃᐳᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓗᑎᑦ. ᑕᐃᑲ ᐱᒋᐊᕈᒪ ᐊᒃᑐᖅᑑᓗᐊᖅᑰᒑ. ᓂᖅᑑᑎᔭᐅᓕᕆᕗᖅ ᑖᒻᓇ Kyle-ᖑᖅᑰᖅᑐᖅ ᐱᒋᐊᓕᖅᐳᖅ. Alaska-ᒥᐅᖃᑎᖓᓄᑦ ᖃᓄᐃᑦᑑᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑦ, ᖃᓄᕐᓗᒥᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᑕᕝᕙ ᐱᔫᒥᓱᓕᕆᕗᖅ. ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑎᒐᖓᓐᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ, ᐅᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᒪᕐᕉᖕᓄᑦ ᐃᑎᒐᖏᒃ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᓪᓚᕆᒑᑦ. Two foot high kick ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐊᒃᑐᖅᑰᖅᐹ ᑖᑉᓱᒪ Kyle Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᐊᒥᓲᖅᑰᕐᒪᑕ ᓱᓕ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᕐᓇᐃᑦᑕᐅᖅ ᓱᓕ ᐊᑐᖅᑰᕐᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ. ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒃᐸᓯ ᓇᑎᕐᒥ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᑦᑎᐊᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ. 2 inches-ᖑᖅᑰᖅᑐᖅ ᖁᕝᕙᕆᐊᔪᔪᑦ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᑕᓪᓕᒪᓄᐊᕐᓂᕋᖅᑕᓕ ᑕᒫᓂ. ᖃᑉᓰᓐᓈᖑᓖᒃᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒑᑦ. ᐊᒃᑐᖃᔭᕋᓗᐊᕆᕚ. ᑭᓇᐅᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑖᒻᓇ. ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᖃᐅᔨᓐᓇᕆᐊᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᑭᑐ ᐅᑉᓗᒥ ᓵᓚᒃᑲᓚᐅᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᐊᒥᓲᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᖃᐃᖅᓯᑎᑕᐅᔭᖅᑐᑦ. ᔪᔪᑦ ᑕᐃᒪ ᖃᐅᑉᐸᑦ ᑭᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᕐᓂᐊᕐᒥᔮ. ᐊᒻᒪ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᔪᔪᑦ. ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᓯᕗᓕᐅᖅᑎᒋᔭᐅᔪᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖓᑦ head coach-ᓛᒐᐅᔪᖅ ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ Nicole Johnson. ᑖᕙᙵᑦ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᖅᑲᐃ. ᐊᓇᑭᐊᖅ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᒥᓱᙳᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᐱᓯᐅᒃ, ᑖᓐᓇ ᕿᕐᓂᒥᐊᓕᕐᒪᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᖅ ᖁᙱᐊᖅᑐᖅ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐊᑕᐅᖄ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᑦ ᑕᐅᑐᒃᑎᒍ ᖁᕕᐊᓐᓇᕇᑦ. Okay. ᐱᔫᒥᓵᓕᕆᕗᑦ ᐊᒃᑐᕐᓂᐊᖅᐹ. ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᕼᐊᑉ. ᐊᒃᑐᒑ. ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᓂᓛ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᐅᑐᕋᓐᓈᖅᖢᑎᒃ ᖁᕕᐊᓇᖅᑑᔪᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᓕᑕᕐᓇᖅᖢᑎᒃ ᐃᓚᖏᑦ ᐱᙳᐊᖅᕼᐃᒪᓕᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᑦ ᖃᑉᕼᐃᑲᓪᓚᐅᓕᖅᑐᑦ. ᐊᒃᑐᕈᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦᑕᐅᖅ. ᒪᒃᑯᓚᐅᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᐃᓐᓇᖅᖢᑎᒃ ᐃᓐᓇᕈᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᐊᒃᑐᖅᑰᖅᐹ, nope. ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᒃᑐᕼᐃ ᐱᙳᐊᓕᖅᑖᖅᑐᑦ ᒫᓐᓇ. ᑕᐃᒪ ᑎᒎᑎᔭᕌᖓᑕ ᓇᓗᓇᐃᑦᑐᖅ ᐲᕐᒪᑕ. ᖃᑉᕼᐃᐅᓕᖅᐸᒃᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. ᐃᑲᕐᕋᖅ 1 ᖄᖏᐊᓂᒃᑐᖅ ᐊᒥᕼᐆᖅᑰᕐᒪᑕ ᕼᐅᓕ. ᐃᓛᓐᓂ ᐃᑲᕐᕋᒃ 2-ᓄᑦ ᑎᑭᔪᔪᖅ, ᐃᓚᖏᑦ ᐅᖓᑕᐅᖦᖢᒋᓪᓘᓐᓃᑦ. ᐊᒥᕼᐆᔭᕌᖓᑕ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᕼᐃᒪᔪᑦ. ᐋ, yeah. ᐃᑯᓗᒃ. ᑲᓛᓪᓕᕐᒥᐅᑕᓐᓈᖑᖅᑰᖅ ᑕᐃᓐᓇ, ᓇᓗᓇᐃᑦᑐᖅ. ᐆᒃᑐᕋᖅᐳᖅ ᖁᒻᒧᒃᖢᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᑖᒻᓇ ᐊᑐᙱᑦᑐᖅ, ᐆᒃᑐᕋᑐᐃᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐃᕼᐋᒃᕼᐃᓐᓇᖅᑐᖅ ᖁᒻᒧᑦ, ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᒫᓃᒃᑯᓂ ᐊᖄ ᐊᕙᓂ ᓈᓚᒃᑑᔭᒃᑯᓂ. ᐊᖄ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒫᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᓂᓛ ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ. ᑖᒻᓇ ᐊᕿᑎᒋᐊᕐᓂᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᑎᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒃᑕᖓ. ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. Yeah. ᐃᑯᓗᒃ ᐱᑦᓯᐊᙱᑉᐳᖅ. ᐊᕐᓇᑦᑕᐅᖅ ᖃᑉᕼᐃᐅᓕᖅᐸᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᒪᔪᕋᐅᑎᓐᓇᒡᓛᑦ ᑕᐃᑲ ᐊᑐᒐᐅᔪᔪᑦ. ᐊᑕᐅᖄ ᐃᓚᖏᑦ ᖁᑦᓯᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓐᓇᒡᓛᑦ ᐃᑦᓯᐊᕈᓐᓇᔪᐊᕐᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᓚᕆᔪᔪᑦᑕᐅᖅ. ᓇᐃᕼᐃᖅᑐᖅᑐᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᒥᕼᐃᖕᓂᑦᑎᐊᒥᐊᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᕇᑦ. ᑭᓇᐅᕙᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᑲ, ᐊᕐᓇᐃᑦᑕᐅᖅ ᕼᐅᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᔪᑦ. Yeah. ᑭᓇᒥᒃᑭᐊᖅ ᑕᒡᕙ. ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ. ᑕᐃᓐᓇᖃᐃ ᒪᒃᑯᒃᑐᓐᓈᖅ. ᒪᒃᑯᒃᑐᓐᓈᖑᔮᖅᑐᖅ. ᕼᐊᑉ! ᐋ, yeah. ᐊᒃᑐᙱᒃᑭᕚ. ᑎᒎᑎᔭᖅᑐᕐᒪᑦ, ᑕᐃᒪᐱᐊᖅ ᓇᓗᓇᕈᓐᓃᖅᑐᖅ. ᐊᕐᓇᑦᑕᐅᖅ ᑖᕙᓂ, ᑕᐃᓐᓇ Yukon-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ. ᑭᓇ ᐃᓛ ᐃᒻᓇ ᐊᑎᖅᕼᐃᔪᐃᑦᑎᐊᒥᐊᕋᒪ. ᑲᖑᑦᑕᓐᓈᖅ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑲᓂ ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᔪᔪᖅ. ᕼᐊᑉ! ᐋ, ᐊᓚᒃᑲᓚᐅᖅᕼᐃᒪᔫᖅᑰᖅ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᐊᐅᓚᔨᓐᓂᕈᒪ. ᖃᑉᕼᐃᓐᓈᖑᓖᑦ. ᐊᒥᕼᐆᓚᐅᖅᑕᖅ ᖃᑉᕼᐃᑭᐊᖅ ᐊᑎᓕᐅᓚᐅᕐᓂᖅᐸᑦ. ᐃᐸᐃᕋᐅᔭᖅᑐᖅ ᒫᓐᓇ. ᐋ. ᐅᓂᐅᖅᐹ. ᕼᐊᑉ. ᖃᓄᐃᓕᕙᒃᑭᐊᖅ ᑖᓐᓇ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᓂᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ. ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ Whitehorse-ᒥ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᕼᐃᖏᓐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᕼᐃ. ᑐᙵᕼᐅᒋᑦᑕᐅᖅ ᑕᐅᑐᓕᕼᐋᕐᓂᕈᕕᑦ. 1 minute-ᒎᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐱᖁᔭᖓ ᐊᑐᖅᖢᒍ. ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎ 1 minute-ᖃᖅᐳᖅ. ᐅᖓᑕᐅᑉᐸᑦ ᐲᕋᔭᖅᐳᖅ. ᐲᖅᐸᓪᓕᖅᑰᔪᔪᑦ ᐊᑏᓗ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᒃᑭᐊᖅ. ᕼᐊᑉ. ᐋ. ᐃᑯᓗᒃ. ᓇᒡᓕᖕᓇ ᐅᑯᐊ. ᑕᐃᑲ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓕᖅᐳᑦ ᖃᓄᐃᑉᐸᖕᒪᖔᑦ, ᖃᓄᐃᒋᐊᖃᕐᒪᖔᓪᓗ. ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᑎᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᕈᕐᓂᕌᖓᑕ ᐊᒻᒪ ᐊᒃᕼᐅᕈᖅᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐃᓚᖏᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᖅᕼᐃᒪᔭᖓ ᑕᑉᐴᓇᐅᙱᑦᑐᒐᓗᐊᖅ ᐅᖓᑕᐅᑦᑕᕌᖓᒍ ᖁᕕᐊᕼᐅᑦᑎᐊᒥᐊᔪᔪᑦ. ᑖᓐᓇ ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ personal best. ᖃᓄᐃᑉᐸᒃᑭᐊᖅ. ᐊᑏ. ᕼᐊᑉ. ᐋ. ᑭᓇᑭᐊᕈᓇ. ᐊᒃᑐᙱᒻᒪᒍ ᑕᐃᒪᐱᐊᖅ ᓇᓗᓇᕈᓐᓃᕌᓪᓚᒃᑭᕗᖅ. ᑭᑑᓕᖅᐸᓪᓕᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ ᑖᓐᓇ. ᑲᓛᓪᓕᕐᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᐃᐲᕋᐅᔪᔪᑦ, ᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᐊᔪᑦ ᐃᐲᖁᔭᐅᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᑲᑖᓚᒃᐸᑦ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎ. ᐊᓱᐃᓛ, 1 minute-ᓛᒐᐅᕗᖅ. ᐊᑐᐃᒎᖅ. 1 minute-ᖃᑐᐃᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᖅᑕᖓ ᑖᒻᓇ. Okay. ᐊᔪᙱᓚᖅ, ᐊᔭᐃ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥ ᓱᓕ ᐆᒃᑐᕋᕐᓂᐊᖑᖅᑰᖅ, ᑖᒻᓇ ᑐᓪᓕᕆᓚᐅᖅᑰᖅᑕᖓ. ᐅᖃᐅᓯᖓᑦᓂ ᐊᑑᔭᖅᐸᒃᒪᑕ. ᐃᓚᖏᓐᓇᙵᕐᓇᕆᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐊᒥᓲᒐᓗᐊᑯᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᓈᓚᒃᑐᑦ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᓱᕈᖅᑎᔪᒋᓛ ᐱᖅᐸᓗᖁᔫᓕᕐᒪᑕ ᑏᓗ. ᐃᓚᒃ ᐋᑭᐊᕿᓐᓇ. ᕼᐊᑉ. ᐋ, ᓂᕕᖅᐳᖅ ᐃᑯᓗᒃ. ᐊᔭᐃ. ᖁᑦᓯᒃᑲᓗᐊᑯᓂ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᓕᖅᑰᖅ ᐊᓱᐃᓛ. ᑎᐊ ᐊᒎᖅ, ᑎᐊ ᐱᒍᒪ ᐊᒃᑐᖅᑑᓗᐊᖁᒐᖃᖅ. ᑖᒻᓇ ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᖅᖢᒍ ᐃᓛ ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᓕᖅᑰᖅᑐᖅ ᐅᓇ. ᐊᓱᐃᓛ ᐱᖅᐸᓗᖁᔪᓕᕆᕗᖅ. ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐱᔪᒥᑦᑖᕿᔪᖅ ᐃᐱᖃᖅᑎᓪᓗᒍ. ᐊᓱᐃᓛ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖑᖅᑰᖅ. ᓂᖅᓵᔪᐊᕆᐊᖅᑯᖅ. ᕼᐊᑉ. ᐊᑦᑐᒑ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᓕᖅᑯᓂᒃ. ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑖᒻᓇ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. ᐊᕐᓇᐃᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪ ᑖᕙᓂ ᖃᓄᐃᓕᖅᐸᑭᐊᖅᑕᐅᖅ. ᑎᐊ ᐊᓱᐃᓛ ᐆᒃᑐᕋᖅᑕᐅᓕᕆᕗᖅ ᑖᒻᓇ ᖁᑦᓯᒃᓯᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕆᕗᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖃᔪᒃᑐᑦ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑦ ᐊᒥᓱᐃᖅᑐᑎᒃ ᓵᓚᒃᓴᖅᑕᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᐅᓚᔨᒐᒪ. ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦᑕᐅᖅ, ᓄᓇᕕᒻᒥᓗ ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐊᔪᙱᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕐᒪᑕ, ᐊᖑᓯᕙᓪᓕᐊᑕᓕᕐᒪᑕ, ᑲᔭᐃᑦᑕᖅᑐᑦ, ᑲᔭᐃᑦᑕᖅᑐᑎᒡᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑐᐊᔪᔪᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᖃᓐᓈᕇᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐊᑭᕋᖅᑑᑎᔫᒐᓗᐃᑦ, ᑕᐅᑐᒃᑐᒋᑦ ᖁᕕᐊᓐᓇᕆᑦ, ᐊᑕᐅᓯᙳᖅᓯᒪᑦᓯᐊᒥᐊᔪᒃᒪᑕ, ᐊᑕᐅᖄ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᐊ. ᐆ, ᐃᑯᓗᒃ. ᓄᖑᓕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖃᕆᐊᖃᕐᒥᖕᒪᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅ, ᑐᒡᓕᐊ, ᐱᖓᔪᐊᑦ. ᐅᔭᒥᒃᑑᓂᐊᖅᑐᑎᒡᓗ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕆᕗᒍᑦ ᑭᑑᑦᑐᐊᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᑕᒫᓃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᑯᑦ ᑐᓵᕋᐅᔭᖅᑐᓯ ᒫᓐᓇ ᕿᑎᒃᑐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᐃᑦ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ, ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎᖓ ᓂᑉᓕᐊᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ. ᐃᓄᖃᑯᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᒃᓯᕙᔪᑦ ᑕᐅᑐᖃᓐᓈᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐃᓛ ᐊᒥᓱᙳᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕆᕗᑦ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᔪᖅ. ᑕᐃᑯᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᓄᑦ ᑕᑯᒋᐊᓪᓚᕆᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓈᒻᒪᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᓱᓕ. ᖁᑦᓯᓐᓂᖓᑦᑕᐅᖅ ᖃᐃᓐᓇᓃᓕᖅᑐᖅ. ᐱᔪᒥᓱᒃᑐᖅᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᒃᑐᕈᐊᓪᓚᕆᒃᑖ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᖅ, you got 1 minute-ᖃᓕᖅᑐᑎᑦ. ᐄ, ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᒃ, ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᕙ. ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᐱᒋᔪᖅ. ᖃᔪᖃᐃ ᐱᒋᐊᕐᒥᓕᕆᕙ. ᑖᒻᓇ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᐱᙳᐊᓕᖅᑲᒻᒥᙱᑦᑐᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ. 1 minute-ᓛᒐᐅᕗᖅ. ᑕᐃᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᐆᒃᑐᕋᐅᑖ ᑎᒍᔭᐅᕌᓂᒃᑯᕗᖅ, ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ. ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᑦᑕᔪᒃᒪᑕ ᑕᐃᑲ ᓇᑲᖓᑦ. ᓂᑯ ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᓗᒃ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑭᑐᑦ ᐱᒃᑲᓐᓂᕆᐊᖃᕐᒪᖔᑕ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᔪᓂᒡᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐅᖃᖃᑎᒋᔭᐃᑦ ᑕᐃᑲ. ᒥᐊᓂᖅᓯᓗᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ. ᐅᐃᒻᒪᒃᑕᐃᓕᓪᓚᕆᔪᔪᑦ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑕ, ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ, ᑖᒻᓇᓗ ᖃᑉᓯᓂᒃ, ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᓂ ᐆᒃᑐᓚᐅᖅᑐᖅ ᒪᕐᕈᐃᖅᖢᓂᓗ ᑖᓐᓇ ᐊᒃᑐᓚᐅᒑ. ᐋᖅᑭᐅᒪᓂᐊᕐᒥᔪᖅ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᐱᒃᑯᒪᖔᑕ. 1 minute-ᓚᒐᐅᕗᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᕐᓇᖅ. ᐊᔪᙱᓚᖅ, ᐊᑏ ᐆᒃᑐᓚᐅᕐᒥᑦ. 1 minute. ᐊᒃᓱᑦ. ᑭᐸᖅᐸᐅᒃ ᑎᑯᓂ. ᐊᑏᓗᒃᑲᓐᓂᕈᒃ. ᐊᒃᓱᑦ. 1 minute ᐅᑎᓂᐊᖅ. ᑎᑭᐊᖅᐳᖅ. Hup. ᐊᒃᑐᖅᐸᐅᒃ. ᓇᓕᐊᓐᓈᑭᐊᖅ ᐅᓇ, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᙱᓚᖃᐃ ᑖᓐᓇ. ᐅᑯᐊ ᐃᓛᒃ ᐃᒃᓯᕙᙱᒻᒪᑕ. ᖁᑦᓯᒃᓯᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒪᑦ, ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑖᕆᐊᖅᐸᑕ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒥᔪᖅ. ᐅᓇ ᒫᓐᓇ ᒪᔪᕋᐅᑎᓂᒃ ᐊᑐᓕᕐᒪᒻᒪᐃ. ᓂᕕᑦᑐᐊᕈᒫᖅᑐᖅ ᐅᓇ. ᐆᒃᑐᖅᑲᐅᖅ ᒥᑦᑑᑐᑦᑎᐊᒥᐊᕐᒥ ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᓐᓈᕐᓗᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓯᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ ᑖᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᐃᓛ ᒪᕐᕉᖕᓂ ᐃᑎᒐᖏᑦ ᑲᑎᙵᓗᑎᒃ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᒑ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. Two foot high kick ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. 1 minute-ᑕᒐᐅᒋᕗᖅ ᑭᓇᑭᐊᖅ. Hup. Yep. ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐃᓛ ᑖᒻᓇ. One. ᐱᔪᒥᓱᖕᓇᖅᑰᕐᓂ ᑖᒃᑯᐊ. ᑖᒻᓇ ᒪᔪᐊᕋᕐᓂᓗᒃᑐᖅ ᑖᕗᖓ ᕿᒃᑭᒥᒃ ᑕᒫᑦᑐᖅ ᖃᐅᔨᒍᐊᕐᓇᖅᑐᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛ ᐅᕙᒍᒃᑯᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᒫᓐᓇ ᒫᓂ ᕿᑎᒃᑐᐊᕐᔪᐃᑦ Takhini Whitehorse-ᒥ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᔭ ᐃᓛ. 1 minute-ᑕᒐᐅᕗᖅ ᐊᓱᐃᓛ. ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᕗᖅ. ᐃᑐᖅᑲᖅᑐᖅ, ᓈᓚᒋᕙ, ᐊᒃᓱᑦ. ᐊᒃᓱᑦ. ᑭᓇᑦᑖᑭᐊᖅ. ᐊᒃᓱᑦ. Okay. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᖕᒪᖔᖅ ᖃᐅᔨᒋᐊᖅᑰᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᑦ. ᑖᒻᓇ ᓈᖅᑐᖅ ᐊᑕᔪᖅ ᓱᓕ ᐊᕐᓇᓂ. ᒪᕐᕉᓐᓈᖑᓕᖅᑰᖅ ᓴᒡᓗᖏᒃᑯᒪ ᐱᖓᓱᓪᓘᕝᕙ. ᓇᓂᕐᒥᐅ, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᐅᓇ ᓇᓗᕗᖓ. ᑕᐅᑐᒃᑐᖓ ᑭᓇ Veronica-ᐅᖕᒪᖔᑦ or ᐱᓱᔪᐃ ᐅᓇ, ᓇᓗᓇᓗᐊᑯᓂ. 1 minute-ᖃᖅᑐᑎᑦ. ᐊᖄ ᐱᓱᔪᐃ. ᑐᐊᒡᓕᔪᑉ ᐊᖑᓛᕐᒪᓂᓛ. Hup! ᐱᓱᔪᐃᖑᖅᑰᖅ ᐃᒃᓇ. ᐊᒃᑐᖅᓯᓂᓗᒃᑐᖅ two foot high kick-ᒥ ᐆᒃᑐᖃᑕᐅᔪᖅ ᑖᒻᓇ ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ. ᑕᐅᑐᒍᓪᓚᕆᓕᖅᑐᖅ ᑕᐃᑦᓇ ᐊᕐᓇᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᓐᓈᖑᓕᖅᑰᕐᒪᑕ ᐃᓛ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ. 1 minute-ᖃᓕᕐᒪᑦ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᕗᖅ. ᔮ, ᐊᒃᑐᙱᑦᑭᕚ. ᐱᓱᔪᐃᖑᖅᑰᖅ ᐃᒃᓇ. Danica Taylor, Team Nunavut. Nunavut-ᒥᙶᖅᑰᖅᑐᖅ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. ᐊᑯᒪ. ᑖᒻᓇ ᒪᔪᕋᐅᑎᓂ ᐅᑕᖅᑭᐅᔭᖅᑐᖅ ᐊᖑᑎᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᖅᑰᕐᒪᑕ ᐊᕐᓇᑦ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ. ᒪᔪᕋᐅᔭᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑐᕐᓗ ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕐᓗᐊᕕᖕᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᒍ. ᒥᐊᓂᖅᓯᓗᐊᕕᔪᔪᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᖁᕕᐊᒋᔭᕗᑦ ᑕᒫᕐᓕ ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᙱᖦᖢᑎᒃ ᑖᕗᖓ ᐃᑲᔪᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᖓ ᖁᕕᐊᒋᒻᒪᔾᔪᒃ. ᖃᓂᒥᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ. ᐅᓇᖃᐃ Underwood, ᐄ Underwood, ᑖᓐᓇ Team NWT ᐆᒃᑐᖅᑐᖅ, ᑕᐅᑐᒐᓯ ᐊᖑᑎᓂ. ᓂᐸᐃᑦᑐᔪᑦ ᒫᓐᓇ, ᓂᐸᐃᕋᐅᔭᔪᔪᑦ 1 minute-ᑕᒑᖓᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑎᒧᑦ ᐅᖃᖅᐸᑕ, ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐱᖅᐸᓗᑦᑎᐊᒥᐊᕆᐊᔪᔪᑦ. ᐅᑕᖅᑭᕗᒍᑦ ᑭᓇᐅᓂᐊᕐᒪᖔᖅ, ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᕐᒪᖔᓪᓗ. ᖁᑎᐅᓂᐊᖅᐸᔪᖅ. 1 minute-ᖃᖅᑐᑎᑦ. ᓂᐸᐃᓐᓇᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. ᑭᓇ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᓐᓈᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᕈᐊᒧᑦ ᑕᐅᖑᒐᓗᐊᖅ, ᐅᔭᒥᒃᑖᕈᐊᒧᑦ. ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. Underwood ᑖᒻᓇ, Team NWT. ᑕᑭᒐᓗᐊᑯᓂ ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑦ. ᖃᓂᕋᐸᓂᖅᑕᒪ ᑳᐱᒪᒻᒪᒻᒪᑯᓂ. Yeah, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᒐᐅᕗᖅ, come on, Underwood-ᓚᒐᐅᕗᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑑᔪᖅ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᑕᐃᓐᓇ John-ᖑᖅᑰᖅ ᑖᕙᓃᑦᑐᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᑉᐸᓕᐅᑎᒃᑲ James Williams. ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖓᓗ ᓇᖅᓕᐊᑕᐃᑦᓇ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᐅᑎᖃᑕᐅᔪᖅ ᓇᓗᓇᙱᓕᖅᐳᖅ Underwood. ᑖᕙ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᙱᑦᑐᖅ, ᓄᓇᑦᓯᐊᖅ, Team NT, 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 ᑖᕙ Yellowknife. ᐅᐊᓕᓂᕐᒥᐅᑕᖅ, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. Team NWT-ᑦᑎᐊᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐃᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᓂᐸᐃᑯᓂ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ Underwood, ᑖᒻᓇ ᐊᖑᑎᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᐊᒃᑐᖅᓯᓂᓗᒃᑐᖅ. ᐃᑎᒐᒋᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᑲᑎᒪᓗᒋᒃ. ᓂᕕᖅᐳᖅ. ᐲᖅᐳᖅ Underwood. ᑎᒎᑎᔭᕆᐊᕌᖓᑕ ᓇᒡᓕᖕᓇᕆ ᑕᐃᒪᐱᐊᕐᒪᑕ ᐲᖅᑐᖅ. ᓇᓗᓇᐃᒍᓐᓃᕆᕗᖅ. ᑭᒃᑰᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐅᓇ. ᑕᕐᕆᔭᐅᑦ ᐅᐊᑦᑕᖏᒪᓂᓚ. ᐃᓪᓗᐃᒐᔮᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ James Williams. Yellowknife-ᒥᐅᑕᖅ Team NT-ᑲᓐᓂᖅ. ᖁᑦᓯᑦᑎᐊᒥᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᐋᕐᓗᖓᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑦ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᖅᐸᑭᐊᖅ. ᑖᒻᓇ ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᑦᑕᐅᖅ ᐊᓈᓇᖓ ᑖᕙᙵᑦ ᐃᓅᕕᖕᒥᐅᑕᖅ. ᐊᑖᑕᖓᑦᑕᐅᖅ goalie-ᐅᔪᓚᐅᖅᑐᖅ Arctic Winter Games 80s-ᓂ. ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᖓ ᑕᐃᒪᐅᙱᓕᖅᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂ. ᑖᓐᓇ ᐃᕐᓂᖓ Inuit Games, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᓐᓂ ᐱᙳᐊᖅᑕᐃᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪ volleyball-ᑎᐅᔪᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᐅᓚᔨᔭᕋ. ᐊᑖᑕᖓ goalie-ᑦᑎᐊᓚᐅᔪᐊᖅ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᖓ. NWT-ᖑᑎᓪᓗᑕ goalie-ᒋᔪᓚᐅᒐᕗᑦ, ᐊᖑᑏᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᙳᐊᖅᑕᓚᐅᖅᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ ᒫᓐᓇᓂ ᐱᙳᐊᖅᑕᙱᓕᕐᒥᔪᑦ. ᐊᔪᙱᑦᑎᐊᓚᐅᔪᖅ ᐊᑖᑕᖓ goalie-ᐅᓂᕐᒥᒃ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᑐᖅᑕᐅᖅ. ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ goalie-ᐅᔪᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᖓᔪᓛᓚᐅᖅᑕᕋ, ᐅᕿᓚᒥᒃ ᐊᑦᑎᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑉᑎᒍ, ᐅᕿᓚᓗᐊᕐᒪᑦ, Robin Sproule, ᐃᖅᑲᐅᒪᕙᕋ. ᐊᒥᓱᐃᖅᑲᑦᑎᐊᒥᐊᖅᖢᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᐃᓚᐅᓯᒪᔪᖅ. ᑕᐃᒪᐅᙱᑦᑐᑦ ᓈᙱᓕᖅᑕᐅᖅ ᓇᒡᓕᒋᓚᐅᕋᑉᑯ, ᑕᐃᒪᐅᙱᓕᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᐊᖓᔪᙳᐊᕆᓚᐅᕋᑉᑯ. ᐊᒥᓱᑦ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᔪᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᓪᓚᕆᒃᑐᑦ, ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᓚᐅᖅᑐᓪᓗ. ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᒪᐅᓇ ᓂᑉᑕᔪᒍᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔪᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑳᐱᒐ ᓄᖑᑉᐳᖅ. ᐃᓚᒧᓂᓛ ᕿᒃᓯᒥᒃ ᑕᒫᕋᒪ. ᓄᖅᑲᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᑦ ᑖᒐᒃᓇ. ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ, two foot high kick ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒫᓐᓇ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᖃᐅᔭᖅᑐᑦ ᓂᐸᐃᑦᑐᔫᓕᕋᑉᓯ ᓈᖑᓖᒃᑭᐊᖅ. ᑐᐸᖔᖃᒎᖃᓂᑭᐊᖅ. ᓂᑯᕕᒃᑐᖃᕐᒪᑦ ᓇᒃᑳᒃᑯᓐᓇᑐᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᐃᐊᖅ, ᐊᒃᑐᖑᖅᑰᕐᒪᒍ. ᒪᔪᕋᐅᑎᓂ ᑖᒻᓇ ᐊᒡᓛᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖃᕐᒪᑦ ᑖᒻᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎ. ᒪᔪᕋᐅᑎᓂ ᐊᑐᒻᒪᕆᔪᔪᑦ ᑖᒻᓇ ᖁᑦᓯᒃᑐᔫᓕᕌᖓᑦ ᓇᑦᑎᙳᐊᓐᓈᖅ. ᓂᐸᐃᑦᑐᔪᐃ ᒫᓐᓇ. ᐊᔭᐃᑦᑎᐊᒥᐊᖅ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᕗᖅ. ᐊᔭᐃ, James Williams, Team NT, ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑑᓂᑳᖓ. Nice try, James. Yay. ᓂᐸᐃᓕᕆᕗᑦ, ᐊᓐᓂᑭᐊᑭᑐᓂᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ. ᑖᒻᓇᓕ Kyle ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᐊᔭᐃ, ᓂᕕᖅᐳᖅ, nice try, Kyle. ᐊᔭᐃ. ᖃᑉᓗᓇᐅᔭᓐᓈᕐᓂᕋᒪ. ᐃᑯᓗᒃ. Hup. ᐹᓪᓚᒃᐳᖅ. ᓂᕕᖅᐳᖅ, I mean. ᐃᑯᓗᒃ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕐᒪᑕ ᐊᒥᓲᙱᑦᑐᓐᓈᖑᓖᑦ, ᑭᑑᓕᕐᒪᖔᑕ ᐅᖃᒐᐅᓂᐊᕐᒥᔫᒐᓗᐃᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᒫᓐᓇ ᕿᑎᒃᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑖᕙᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ Whitehorse, Yukon. ᓵᔪᖅ ᐲᖅᑯᑎᒍᔪᑎᔫᕗᖅ, ᑭᑑᓕᖅᐸᑭᐊᖅ. ᓇᓕᐊᖑᕙᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᐊᕐᓇᐅᖅᑰᓕᖅᐸ ᑕᐅᑐᒍᓕᖅᑕᖅᐳᑦ. ᐊᑐᖕᒥᑕ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖓ Candice ᑕᑯᓪᓗᒍ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅᐸᓗᒃ ᐅᓇᓐᓈᖅᑕᐅᖅ. ᑭᓇᓐᓈᖅᑭᐊᖅ ᐅᓇ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᐅᓇ. ᐃᖑᔭᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᐊᐃᖏᑦ ᑐᖑᔪᖅᑕᖅ, ᐊᓛᔅᑲᓚᕼᐃᒪᔪᖅ. ᑎᐸᐃᕙᓪᓕᐊᓕᕐᒥᔪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᓱᕈᓪᓚᕆᓕᕐᒪᑕ ᐊᖑᕼᐃᓂᓗᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᖅᑎᓂᒃ, Brandy Sigurdson, ᑲᓛᖡᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂᙶᖅᑐᖅ ᐊᕐᓇᓂ, 6 feet 3 inches, ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᓗᒋᑦ 2024-ᒥ ᑖᓐᓇ ᐅᔭᒥᒃᑖᓚᐅᖅᑐᖅ ᒎᓕᒥᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᖑᑎᓂ 8 feet 6 inches, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ Colton Paul, 2024-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᓗᒋᑦ ᐅᔭᒥᒃᑖᓚᐅᖅᑐᖅ ᒎᓕᒥᒃ. ᐊᒃᑐᖅᐹ, ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕗᖅ, ᐊᒃᑐᒑ ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᕗᖅ. ᑭᐊᕈᓇ? ᐊᐅ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᕼᐊᖅᑏᑦ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓂᒃ ᐱᓕᕆᕗᑦ. ᑖᓐᓇ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ ᐅᕙᓕᔅᑕᒍᕐᓚᖑᖅᑰᖅ, ᐃᓕᑕᕆᖅᑰᖅᐸᕋ. ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᔨᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔮᖓ. Frobisher Bay-ᖑᑎᑦᓗᒍ. ᐃᓐᓇᕈᐊᓂᖕᓂᕐᒥᔪᖅ. ᐃᓕᑕᕐᓇᑯᓂ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᖕᒪᑕ ᑖᒻᓇᓗ, ᑭᓇᓗᑭᐊᖅ ᑕᐃᒻᓇ ᐃᒡᒐᓕᓐᓈᖅ ᒪᕐᕈᖓᖑᓕᖅᑰᖅ ᑕᒻᒪᙱᓐᓂᕈᒪ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓗᖁᔨᓕᕆᕗᖅ. ᑭᒍ. ᐊᒃᑯᑦ. ᓂᕕᕆᕗᖅ. ᐊᑕᐅᕼᐃᕆᓛᒻᒪᕈᖕᓂ ᕼᐅᓕ ᑕᐃᒪ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᖅ. ᒥᐊᓂᖅᕼᐃᔨᖏᑕ ᐅᖃᖃᑎᒋᐹ. ᑕᐅᑐᒃᑐᕼᐃ ᐃᓛ ᑕᒫᓂ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᑖᕙᓂ Whitehorse-ᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᑦᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ two foot high kick. ᐅᐃᓗ. ᑭᓇᐅᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ? ᑭᓇᑭᐊᕈᓇ? ᐱᒋᐊᖅᐳᖅ. ᐃᒍᑎᓕᖅᐸᑎᓐ ᐊᕐᓇᖅ. ᐊᔭᐃᙳᒐᓗᐊᖅ. ᖃᑉᕼᐃᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ? ᑕᑦᑖᖅ, ᑕᑦᑖᕆᑦᓯᒍᓂ ᐱᖃᕆᑦᓯ. ᐅᖃᖃᑦᑕᕌᕆᓇᒍ ᑖᒻᓇ ᐊᑦᑐᕐᓂᑯᓂᐊᕆᒻᒪᒍ. ᐊᒃᑯᑦ. ᑭᓇᑭᐊᕈᓇ? ᐅᖓᑕᐅᑉᐹ. ᑭᓇᑭᐊᕌᕐᓂᑦᑕ. ᑕᒪᓐᓇ ᒦᑐᐃᓐᓇᓕᕆᕗᖅ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎᓐᓈᖅ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ, ᑲᓛᖡᑦ ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐃᖏᑦ ᑐᖑᔪᐅᒐᔪᒃᑳᖓᑕ ᓇᓗᓇᕆᒃ. ᖁᑉᕙᖅᕼᐃᒪᓂᖓᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᕼᐊᖅᑏᑦ ᑕᐅᑐᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᐊᑦᑐᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᒍ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᐃᑎᒐᖏᓪᓗ ᐋᖅᑭᐅᒪᔭᕆᐊᓖᑦ ᐱᖃᑖᕼᐃᕗᑦ, ᐋᖅᑭᐅᒪᙱᑦᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᒻᓇ ᐅᖃᖅᑕᐅᓇᔭᖅᑐᑦ ᐱᐅᙱᑦᑐᖅ, ᐱᑦᓯᐊᙱᑦᑐᖅ. ᐅᒃᑲᑖᓪᓚᖅᑰᕐᒪᑦ. ᐊᑏ. ᓂᕕᖅᐳᖅ ᐃᑯᓗᒃ. ᐊᔭᐃ. ᐅᓇ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᑭᐱᓐᓂᕋᒥ ᐃᓕᑕᕆᕙᕋ ᖁᖓᓐᓈᖓ, ᐊᔪᙱᑦᑐᑲᓪᓚᑯᓗᒃ ᑕᐃᒃᓇ. ᑭᐱᓐᓂᕋᒥ. ᐃᓕᑕᕐᓈᓚᑯᓐ. ᐱᙳᐊᖅᑎᓐᓈᖅ ᑕᐃᒃᓇ. ᓄᔭᖅᑯᖅᑐᑯᑦᓯᐊᒥᐊᓚᐅᖅᑐᖅ ᓄᔭᖏᑦ. ᐊᐅᓚᔨᕙᕋ. ᑕᒪᐅᖓ ᖁᖓᐅᑎᓐᓈᖓ ᐃᓕᑕᕆᐊᓚᒃᐸᕋ. ᐊᑏ. ᒪᕐᕈᐃᖅᑕᖅᖢᓂ. ᑖᒻᓇ ᐅᖃᓪᓗᕆᒃᑲᔫᓂ ᐃᖕᒥᒍᑦ. ᐅᖃᓪᓗᕆᒃᑲᐅᔭᖅᖢᓂ ᐋᖅᑭᒃᑯᔫᔪᖅ. ᑖᒻᓇ ᐱᒍᐊᓗᐊᕕᒃᐸᒍ ᐱᓘᓪᓗᐊᒐ ᐃᖕᒥᓂ ᐅᖃᐅᑎᔫᔪᖅ ᐊᔪᙱᑕᑦ. ᐊᒃᑐᖅᑑᓪᓗᐊᒃᑲᑦ. ᐃᓕᑕᕐᓈᓚᒃᑯᓂ. ᑭᐱᓐᓂᕐᒥ ᐃᓕᑕᕆᓚᐅᙱᑕᕋ. ᐊᑏᒎᖅ. ᐊᔭᐃᖑᒐᓗᐊᖅ. Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᑖᒻᓇ ᐆᒃᑐᕋᖅᑐᖅ. ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᓂ ᐆᒃᑐᕋᓗᐊᒑ ᐊᒃᑐᙱᒻᒪᒍ ᑕᐃᒪ ᑎᒎᑎᔭᖅᑐᓕᕆᕗᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒃ. ᐊᔭᐃ, ᐱᔾᔪᐊᖅ. ᐋᖅᑭᒃᑐᖅᑑᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ, ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ. ᐊᑏ. ᐊᒃᑐᖅᑰᖅ. ᓈᒻᒪᒋᔭᐅᔪᖅ. ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᒃᑐᑦ ᐊᒃᑐᖅᓯᔭᕌᖓᑕ ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ. ᐱᓐᓈᖑᓕ ᑖᒃᑯᐊ. ᖁᕕᐊᓲᔭᖅᐳᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᑦᑎᐊᕋᑉᑎᒍᑦ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᐊᐃᓯᒪᐅᔭᖅᑐᓯ, ᒫᓐᓇ ᕿᑎᒃᑐᐊᔪᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᕋᕇᒃᑲᓗᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᓕᕇᙱᑦᑐᑦ, Alaska-ᒥᐅᑦ, ᑲᓛᖦᖡᑦ ᓄᓈᑦ, ᓄᓇᕕᒃ, ᓄᓇᕗᑦ, Yukon-ᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᒻᒪ NT, ᐊᑭᕋᕇᒃᑑᒐᓗᐊᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᒋᑦ ᖁᕕᐊᓱᒥᐊᔪᔪᑦ. ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᖕᒪᑕ ᓱᓕ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᑲ ᐆᒃᑐᕋᓕᕆᕗᑦ. ᑖᒻᓇ ᐊᒃᑐᕐᒪᒍ ᖁᑦᓯᒃᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕐᒥᔪᖅ. ᖁᑦᓯᒃᓯᒋᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᓐᓈᖑᓕ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᓕᕐᒪᑕ, ᑕᐃᒪ ᓂᐸᐃᑦᑐᔪᐊᕐᒥᒃ ᑕᐅᑐᒃᐳᓯ. ᐅᕙᖓ ᐊᒡᓛᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᖓ ᓂᐸᐃᓕᕐᓂᕋᒪ, ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᓐᓈᖑᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᓐᓈᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐊᐅᒐᓗᐊᖅ ᑕᐃᑯᖓ ᓄᖅᑲᕐᓗᑎᑦ. ᑖᒻᓇ ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᐊᐅᓚᔨᙱᒐᔭᖅᑕᕋ. ᑲᓐᓇ ᐊᔪᙱᑦᑐᓐᓈᖅᑕᐅᖅ. ᐊᑏ! Up! ᐊᒃᑐᖅ! ᐊᐃ! ᐊᓱᐃᓛ. ᐊᑏ. ᐊᒻᒪ ᐃᓕᐊᖅ ᖁᔪᑎᐊᖅ ᑕᒡᕙ. ᐊᑏ, ᐊᑏ, up. ᐃᑯᓗᒃ, ᐊᒃᑐᙱᑖᖃᐃ. ᐊᑕᐅᓰᕐᓗᓂ ᓱᓕ ᐱᒋᐊᓕᐅᖅᑰᖅ ᑖᒻᓇ. ᐱᔪᒥᓱᒃᑐᓐᓈᖅ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᓕᖅᑰᖅᐳᖅ ᐅᓇ. ᖃᓄᖅᑑᖅ ᐅᓇ ᐱᓐᓂ ᐱᑦᑎᐊᕐᓕᐅᒃ. Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᓇᓗᓇᕈᓐᓃᕆᕗᖅ. ᐃᓯᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᕐᓇᓪᓗ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. 1 minute ᐊᓂᒍᖅᐸᑦ ᑕᐃᒪ. ᑖᒻᓇ 1 minute-ᖑᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ ᑕᐃᒻᓇ ᑕᐅᑐᒃᑕᖓ ᐊᒃᑐᕆᐊᕐᓂᐊᓕᕆᕚ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑯᓕᖅᑰᖅᑐᖅ ᐅᓇ. ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᒃ ᐱᔪᖕᒪᑕ. ᓇᑎᖅ ᐊᒃᑐᖅᐸᓪᓕ ᑐᖓᖅᑐᖅ ᓇᑎᖅ. ᐄ, ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᖅᐸᓗᒃᑐᖅ. Parker-ᒎᖅ. ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᐅᐊᑦᓯᒋᐊᖅᑐᖅ ᐃᓄᖕᓂᒃ. ᐊᒃᓱᒎᖅ, ᓂᐱᖅᑯᖅᑎᒋᑦᑐᖅ. ᐊᑏ, Parker from Alaska. ᐋ, ᐊᑏ. Yeah, ᑕᐃᒪ ᓈᒻᒪᒃᑐᒥᒃ ᐱᕗᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᐅᒋᒃ ᐃᕿᙱᑕᐃᓐᓇᕐᒪᒋᒃ. ᐆᒃᑐᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ, ᐊᑏ. ᐱᒋᐊᑲᐅᑎᒋᕗᖅ, ᖁᒃᓴᖅᑕᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ. ᐊᑏᓕ ᓂᐱᖅᑯᖅᑎᒋᐊᕐᓕᙴᖅ. Parker, Alaska-ᒥᑦ. ᐋ, ᐃᑯᓗᒃ. ᑎᒎᑎᓕᖅᐹ? ᐄ, ᑎᒎᑎᓕᖅᐳᖅ. ᐊᖑᑎᓂ ᑖᓐᓇ Parker, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᑕᐅᑐᓚᐅᒐᓯ. ᐊᕐᓇᐃᖅᑲᐃ ᐱᙳᐊᖅᐸᑦ ᓱᓕ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒎᓪᓚᕆᖕᒪᑕ. ᑖᓐᓇ ᐊᕐᓇᓂ 6'3" ᖄᖏᖅᑕᐅᓂᓗᒃᑐᖅ. 2024-ᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒻᓇ Randi Sigurdsen, ᑲᓛᖦᖡᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂᙶᖅᑐᖅ, ᐅᔭᒥᒃᑖᓚᐅᖅᑐᖅ gold-ᒥᒃ. ᓂᐸᐃᑦᑐᔪᐃᑦ ᒫᓐᓇ, ᒪᓕᒃᓴᕐᓇᒥᐊᖅᑐᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᓱᕈᕐᒪᑕ. ᐱᔪᒥᓇᖅᑐᔫᔮᖅᑐᖅ ᐊᑕᐅᖅᑲ. ᐊᒃᑐᕌᕐᓇᖅᑐᔫᒐᓗᐊᖅ. ᖃᑉᓯᓐᓈᖑᓕᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓂᑦ ᐊᑐᑦᓯᐊᔪᖕᒪᑕ, ᐊᒻᒪ ᐱᖁᔭᕐᓂᒃ ᒪᓕᑦᓯᐊᖅᑐᑎᒃ. ᓂᐸᐃᑦᑐᔪᐃᑦ ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ ᒫᓐᓇ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᖃᐃᖅᓯᑎᑕᐅᒻᒫᔪᖕᒪᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᕐᒥ ᐆᒃᑐᕆᐊᕌᖓᑕ ᖃᑉᓯ ᒥᓂᖃᕐᒪᖔᑕ ᐊᐅᓚᔨᙱᓐᓇᒪ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᔪᖕᒥᔪᑦ 1 minute-ᖃᓕᖅᑐᑎᑦ. ᓈᓪᓚᕇᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑎᒃᑎᖓ. 8 feet ᐅᖓᑖᓃᓐᓂᐊᓕᖅ ᑕᐃᑉᓇ. ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᔪᖕᒪᑕ, ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᕋᕕᐊᖅᑎᔪᒋᑦ. ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᔪᖕᒪᑕ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑭᓇ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᐊᕐᒪᖔᑦ. ᔮᖅ, ᐅᓂᐅᕙᔮᖅᑕᐅᖅ. ᐊᒃᓱᕉᒪᔪᐃᒃᑯᐊ. ᖁᕕᐊᓇᑯᓂᒻᒫᖅ ᑕᐅᑐᒃᑲᑉᑕ ᑖᕙᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᐃᑲᓃᓛᒃ. ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᑦ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖐᓛᒃ, ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᑦᓯᐊᒻᒫᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑎᓪᓗ. ᐊᑭᓕᖅᑐᖅᑕᐅᙱᓪᓗᑎᒃ ᑕᒪᐅᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᓂ ᐃᑲᔪᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ, ᓂᐸᐃᑦᑐᔪᖕᒪᑕ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᔪᑦ. ᐅᕙᓘᕝᕙ ᑕᐃᒪ ᐱᙳᐊᖅᑎᖓ ᖁᒃᑲ ᓱᑉᓵᖅᑐᓂ ᐱᐅᔮᕐᒪᑦ. ᐅᑕᖅᑭᑐᐃᓐᓇᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕋᑉᑎᒍ ᖃᐅᔨᒪᒋᑦᓯ. ᓂᐸᐃᓐᓇᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᓂᐸᐃᓐᓇᑯᓂ, ᒪᓕᒃᓴᒥᐊᕋᒪ ᐊᑕᐅᖅᑲ ᐊᒃᓱᕈᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖔᓂ. ᑕᐃᒪ ᓄᖑᑉᐸᓪᓕᐊᓐᓈᓂᕋᓚᐅᕋᑉᑎᒍᑦ, ᖃᑉᓯᓐᓈᖑᓕᖅ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓰᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ, ᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᑖᒻᓇ ᕿᑎᒃᑕᐅᔪᖅ. ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᑦᓯᒋᐊᖅᓴᑕᐃᓐᓇᖅ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᓯᓕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᒃᓱᕉᒪᔪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓐᓇᐅᓕᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᕈᑉᓯ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐃᖅᑲᐅᒪᑦᑕᕐᓇᕐᓕᐊᖅᐳᓯ 1980s-ᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᓚᐅᕈᕕᑦ ᒪᒃᑯᒃᑲᓐᓂᖅᑎᔾᔪᑏᓛᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᖃᓄᐃᒋᕕᓯᐅᒡᓕ? ᑎᒃᑕᓐᓈᖅ ᐊᑐᑦᓯᐊᒥᐊᒻᒫᖅᑐᑦ ᑕᕝᕘᓇ. ᖃᑉᓯ ᒥᓂᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑕ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᖅᑎᔪᒋᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᒻᒫᒐᐅᔪᔪᑦ. ᓇᒡᓕᖕᓇᖅᑐᓐᓇᐃ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒃᓱᕈᑦᓯᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ. ᐱᙳᐊᓕᓵᓪᓗ ᑕᐅᑐᒃᓯᒪᔪᑦ ᑕᕝᕘᓇ TV-ᒃᑯᑦ. ᐃᑦᓇᑐᑦ ᐊᔪᙱᑦᑎᒋᔪᒫᕋᒥ ᐃᒻᒪᖄ ᐃᓚᐅᔪᒫᖅᑐᖓ. ᐃᑭᐊᓪᓚᑳᖓᑕ ᖁᕕᐊᓱᒻᒫᔪᔪᑦ, ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ. ᐃᓱᒪᒧᓪᓗ, ᑎᒥᒧᓪᓗ, ᑖᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᕐᒪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᐳᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎ, 1 minute-ᖃᓕᕐᒪᑦ. ᑎᒃᑕᓐᓈᖅ ᐊᓱᒍ ᐊᑐᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ, ᐅᖃᖅᑳᖅᑎᓐᓇᒍ. 1 minute. ᐋᖓᒐᐅᓪᓚᕆᒃ ᒪᐅᓇᖄ ᓯᖁᒥᑦᓯᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ. ᑕᐃᒻᓇ ᖄᖏᕐᓂᓗᒃᑕᖓ ᐃᓛᒃ ᐊᖑᑎᓄᑦ Colton Paul, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, 2024 ᐱᙳᐊᖅᑎᔪᒋᑦ 8 feet 6 inches, ᑕᐃᒻᓇ ᖄᖏᖅᑕᐅᓂᓗᒃᑐᖅ. ᑕᐃᒻᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᖄ. ᐊᕐᓇᓂᓪᓕ Randi Sigurdsen, ᑲᓛᖡᑦ ᓄᓈᓐᓂᙶᖅᑐᖅ, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔪᒍᑦ 2024, 6 feet 3 inches, ᑖᒻᓇᑦᑕᐅᖅ ᖄᖏᖅᑕᐅᓂᓗᒃᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᑲᑎᑉᐸᓪᓕᐊᓕᖅᐳᑦ. ᑕᑯᕋᓐᓂᓪᓗᒻᒫᑯᓂ ᓂᐸᐃᑦᑐᔫᖕᒪᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ ᒪᓕᒃᓴᕐᓇᒥᐊᖅᑐᖅ. ᐊᑕᐅᖃᖄ ᐊᒃᓱᕉᒪᔪᑦ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐅᑐᒐᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐃᒪ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᕐᓂᐊᕆᕗᑦ. Hockey-ᑏᑦ, curling-ᑏᑦ, volleyball-ᑏᑦ, wrestling-ᑐᓪᓗ. ᓇᒡᓕᖕᓇᑯᓂ. Who's way too handsome? ᑕᐃᒪ ᐊᖃᔪᔭᕋ wrestling-ᖃᑕᐅᔪᖅ, Samson Imiqtaut, ᐊᒻᒪ Gail Kuksuk. ᐊᒥᓱᓂᒃᑯᐊ ᐃᓚᒃᑲ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐊᒃᓱᕈᕆᑦᓯ ᐱᙳᐊᑦᓯᐊᕆᑦᓯᓪᓗ. ᐊᐃ, ᐄᖅ, ᐱᑦᓯᐊᙱᑉᐳᖅ. ᐃᑎᒐᖓᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᕐᓂᖅ, ᑕᐃᒪ ᑖᒻᓇ two foot high kick ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑎᓪᓗ. ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ, ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᑰᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᖃᑉᓯᐅᓕᕐᒪᖔᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᖓ. ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕆᕗᒍᑦ. ᔭᐃ. ᐅᒃᑐᖃᑯᓂ, ᑕᐃᑯᖓ. ᑕᐃᑲ ᒥᓯᒋᐊᕈᒪ ᑖᓐᓇ ᐊᒃᑐᖅᑑᓪᓗᐊᖁᕙᖃᑉᑯ. ᐊᔪᙱᑦᑐᒥᐊᑐᔪᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓐᓇᓂᓗᒃᑖᑦᓯᐊᖅ. ᐊᔪᙱᒋᕙᒃᑲ. ᑎᒎᑎᔭᐅᒋᕗᑦ ᐊᖑᑦ, Kyle Worl, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒪᑕ, ᐅᓇᓕᑭᐊᖅ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᖅ ᓈ ᐊᑕᔪᖅ ᓱᓕ. ᑖᒐᒃᓇᓗ. ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ ᐱᙳᐊᒐᓂᓵᑦ. ᑖᒻᓇ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᕐᕕᒃ ᐊᑐᒐᐅᔪᖅ volleyball-ᖅᑐᓄᑦ ᖃᓂᑦᑐᖅ, ᐊᒻᒪ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᐃᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᖃᐃᓕᓴᕐᕕᖕᒥ ᖃᓂᒌᑦᑐᙴᖅ. ᐃᓚᖏᓪᓗ ᕼᐋᑭᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖓᓯᒃᑐᒦᖦᖢᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒍᐊᕋᓗᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᐅᖓᓯᒃᑳᖅᑕᕐᒪᑕ. ᑕᕝᕘᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᓐᓈᓚᔪᔪᖅ ᑭᑐ ᓵᓚᒃᓴᓕᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᕼᐋᑭᑎᖏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᒪᒃᑯᒃᑐᓐᓈᑦ, ᓴᕆᒪᒋᕙᕗᑦ ᑕᒪᒃᑲᕆᖕᒥᒃ, curling-ᑎᖏᓪᓗ, volleyball-ᑎᖏᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᓗᒃᑖᑦᓯᐊᖅᑐᑦ. ᐊᑏ ᐊᒃᓱᑦ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐊᑏᓗ. ᐅᑯᐊ ᐅᑲ ᓂᐲᑦᓯᐊᒥᐊᓕᖅᐸᑦ. ᐊᑕᐅᓯᐅᖅᑰᕐᒪᑦ ᓱᓕ, ᒪᕐᕉᖏᓐᓂᖅᐸᓂᒃ. ᓈᓚᑦᓯᐊᖅᑐᔾᔫᒻᒪᑕᓗ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᖁᕕᐊᒋᕙᒃᑲ, ᐃᓚᖏᑦ ᖁᒃᓴᒃᑲᔪᖕᒪᑕ. ᖃᑉᓯᓐᓇᑰᓕᖅᑲᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᖑᑎᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᓱᖅᑐᑦ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑕ ᐅᖃᒐᐅᒋᐊᕐᓂᐊᖅᑑᒐᓗᐊᖅᑯᖅ, ᑕᐃᒃᑯᐊ microphone-ᒥᒃ ᑎᒍᒥᐊᙱᒻᒪᑕ ᐃᓛ, ᐅᖃᕐᕕᐊᓂᒃ. ᓂᐲᑦᓯᐊᖅᑐᔾᔪᐃᑦ ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ, ᓈᓚᑦᓯᐊᕐᒪᑕᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᑦ, ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐊᒃᓱᕈᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑕ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᓗᓪᓚᕆᖕᒪᑕ. ᑕᐃᒪ ᐃᓛ. ᑲᓐᓄᔭᖅ bronze ᐊᒻᒪ ᑮᓇᐅᔭᒃᓴᖅ silver ᐊᒻᒪ ᒎᓕ gold. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᔭᒥᒍᐊᖅᑐᑎᒃ ᑕᕝᕙ ᐱᔪᒥᓱᒃᖢᑎᒃ ᐆᒃᑐᖅᑐᑦ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅᓱᖃᑕᐅᓕᕐᒪᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᓇᓕᐊᒃᑲ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᖅ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ. ᖃᑉᓯᐅᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. 1 minute-ᒎᖅ. ᐃᒫᒃ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᕗᖅ ᑖᒻᓇ. ᐊᑏ. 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 ᐊᐃ. ᐊᐃ, ᐃᓚᕆᖅᑯᖅ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑦᑕᕐᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᓱᕈᒪᔪᓐᓈᑦ. ᕼᐆ. ᓈ ᖃᓱᒃᑲᖓᑐᐃᓐᓇᐅᒻᒪᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᓂ. ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᑑᒻᒪᑦ ᐃᓛ. ᓂᕕᖅᐳᖅ. ᐊᐃ. ᐊᒃᓱᕈᒪ. ᐸᐃᓐᓇᑯᓂ, ᐊᑕᐅᖃ ᐊᒃᓱᕈᖃᑎᒋᒐᑉᑎᒍ. 1 minute-ᓚᒐᐅᒋᕗᖅ ᑕᐃᒪ, ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑎ 1 minute-ᖃᖅᐳᖅ. ᐊᒃᓱᑦ. ᐊᓂᖅᓵᖅᐸᓗᑯᓂ. ᐄ. ᐊᐃ. ᐊᒃᓱᑦ. ᐊᒃᓱᑦ. ᐅᓂᐅᖅᐹ. ᓇᑎᓐ, ᓇᑎᓐ. ᐅᐊ, ᑎᑕᒃᐸᐅ. ᐊᓄᓕᔭᖅ ᐅᑯᐊ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕗᖅ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕗᖅ. ᒪᒃᑯᒃᑐᓐᓈᖅ ᐊᔪᙱᑯᓂ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑦᑎᐊᖅᐳᖅ. ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᔪᙱᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᑦ, ᐅᖃᒐᐅᓂᐊᕐᒪᑦ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑕ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ, ᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ Whitehorse-ᒧᑦ 2026, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᐃᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑑᔭᒐᓯ, ᒫᓐᓇ ᕿᑎᑦᑕᐅᔪᑦ. ᑏᑐᖅᑕᒫᕐᓗᓯ, ᑕᒧᐊᓪᓗᒋᐊᖄᓚᒍᑦᓯ, ᑕᐅᑑᔭᕐᓗᒋᑦ. ᖃᓂᕋ ᐸᓂᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑕᕐᒪᑦ ᐃᒪᖅᑐᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑕᖅᑐᖓ. Lemon-ᓕᓐᓈᕐᓗᒍ ᒪᒻᒪᕆᒃ. ᓇᓃᓕᖅᐸᓪᓕᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ, ᐃᒃᓯᕚᕐᒪᑕ ᓱᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᖅᐸᓪᓕᐊᒫᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐅᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑦ ᐅᐊᔪᓕᐅᖅᑕᖓᑦ, ᐅᐊᑦᑕᖏᑦ ᐊᓇᓗᓐᓇᕋᓱᖕᒪᖔᑕ. ᒪᐅᖓᐃᓐᓇᖅ ᕿᑎᐊᓄᑦ ᑕᐅᑐᒃᑲᑉᑕ ᐃᓛ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᑲᑎᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᖃᓄᐃᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. ᐊᓂᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒡᓗᐊᖅᕼᐃᕙᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑕ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐱᐊᓂᕕᖅᑑᓂᑯᐊ. ᒪᔪᕋᐅᑎᒃᑯᑦ ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒐᕼᐃᐅᒪᑦᓯᐊᖅ ᐊᒃᑐᖅᑕᐅᒐᓂᕼᐋᓪᓚᕆᒃ. ᐆᒃᑐᕋᐅᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᓪᓚᕆᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᓕᕌᖓᑕ. ᐃᓄᐃᑦ ᐅᐃᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᑯᓂ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᓐᓈᕋᔭᕐᒪᑕ ᐅᑯᐊ ᐱᙳᐊᓗᐊᖅᑐᑦ ᕼᐅᓕ. ᓂᐸᖏᖅᐳᑦ ᑎᐊ ᐊᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑐᖃᕐᒪᑦ ᕼᐅᓕ, ᓂᐸᐃᒋᐊᓖᑦ. ᑕᒫᓂᓛ ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᕐᓇᙱᒻᒪᑦ ᑖᒻᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑦ, ᕿᑎᐊᓂᓪᓚᕆᒃ ᐃᑎᑕᐅᒻᒪᑦ ᐅᐊᓂᕐᓗ ᐊᔪᖅᖢᓂ. ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ, ᐊᖑᑎᓂᐅᒐᓗᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᒃᑰᓕᖅᑰᕐᒪᑦ ᑕᐅᖅ ᑖᒻᓇ. ᔮᖅ, ᐊᒃᑐᙱᑦᑐᐊᕆᕚ. ᐱᖁᔭᖃᕐᒪᑕ ᐊᔾᔨᒌᓗᐊᕌᖓᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᓗᐊᖅᐸᑕ, ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᕋᕇᒃᑐᒃ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᕆᐊᓖᒃ, ᖃᐅᔨᓐᓇᓕᖅᖢᓂᓗ ᑭᓇ ᐊᑭᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᔭᒥᒃᑑᔭᒃᑲᓂᑦ. ᑎᐊᐃᓕᐅᖅᑰᖅᑕ ᑕᐅᑐᑐᐃᓐᓇᖅᖢᒍ ᐊᓐᓗᕗᑦ ᑕᑯᒐᑉᑯ ᑕᐃᓐᓇ. ᐲᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᐊᑕᔪᖅ ᕼᐅᓕ. ᐅᑯᐊᖃᐃ ᐱᖓᔪᐊᓐᓄᑦ ᐃᓕᓂᓗᖅᑰᖅᑐᑦ, ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ ᑭᕼᐃᐊᓂ. ᓂᐲᕋᐅᔭᖅᐳᒍᑦ, ᑕᐃᒻᓇ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᒐᕗᑦ. ᐱᙳᐊᖅᑎᖓ ᐊᒃᕼᐅᕈᖅᑐᓐᓈᖑᒻᒪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ, ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᒃᑰᓕᖅᑰᕐᒪᑦ ᐃᓛ ᑕᐃᒻᓇ. ᑕᐅᑐᙱᓐᓇᑉᑯ ᐃᓗᐃᒃᑯᓂ. 1 minute to go-ᒋᐊᕈᒫᓕᕆᕗᖅ. ᐊᒃᑐᙱᑖᖑᖅᑰᖅ. ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᕼᐃᓛ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᑲᑎᙵᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ. ᑕᐅᑑᔭᖅᑐᕼᐃ ᑐᙵᕼᐅᒋᑦᓯ. ᐅᑉᓗᒥᓛ ᒪᕐᕈᐊᑦ, ᓇᑦᓯᐊᑦ 10, 2026. ᑖᓐᓇ ᐅᑉᓗᖓ ᐱᖓᔫᔪᖅ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse-ᒥ. ᖃᓄᐃᑉᐸᓪᓕᑭᐊᖅ ᕼᐋᑭᑦᑎᖏᑦ wrestling-ᑑᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕋᒪ ᑕᕝᕙᐅᓈᕌᓂᓐᓈᑐᐊᕈᒪ. ᕼᐊᕆᒪᓇᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑕ ᐱᙳᐊᑦᓯᐊᖅᑐᔪᖕᒪᑕ ᒫᓐᓇ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᑕᕐᒫᖅᑐᑦ, ᐊᑏᒃᑲᓐᓂᖅᑐᖅ. ᖃᓄᖅᑑᖅ ᐊᒃᑐᖅᕼᐃᓚᐅᕐᓕ. ᐊᒃᑐᕋᓗᐊᖅᑐᓂ ᐅᓂᕕᕐᒪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᒃᑐᙱᑉᐳᖅ, ᐊᔭᐃ. ᐊᔭᐃ, ᑎᐊᒥᐊᖅ. ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᒃᓴᐅᕗᖅ. ᓈᕆᖕᓇ. ᐊᔭᐃᖅᑑᒐᓗᐊᖅᑰᖅ. ᑎᒍᑎᑕᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᕼᐊᖅᑐᓂᒃ. ᐊᔾᔨᒌᓗᐊᕌᖓᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᔪᑦ ᑎᐊ ᐱᔪᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓐᓇᕆᐊᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᑭᑐᑦ ᐅᔭᒥᒃᑑᓈᕐᒪᖔᑕ. ᐊᕼᐊ, ᐅᕕᖕᓂᐊᖅᐳᖅ ᓂᐲᖁᑎᔪᔪᖅ, ᐃᓄᐃᑦ ᓈᓚᕆᐅᖕᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᖃᓗᐊᒃᑯᓂ. ᐱᔪᒦᕆᕙ ᐊᕼᐅᐃᓛ, ᐊᑏ, ᐊᒃᑐᕆᐊᕈᒃ. ᐊᔪᖅ, ᐊᒃᑐᕆᓐᓇ. ᐅᓂᐅᖅᐹᖃᐃ. ᐅᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑦ ᐅᐊᑦᑕᖏᒻᒪᑦ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ ᑕᐅᑐᙱᑦᓯᐊᒥᐊᕋᑉᑎᒍ ᑭᓇᓐᑕᕗᑦ ᖑᒻᒪᖔᑦ. ᓇᑉᐸᓐᓈᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᑲᑉᑕ. ᑐᙵᕼᐅᒋᑦᓯ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑕᕝᕙᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑎᑦᓯᔪᒍᑦ. ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᑕᐃᑲᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ Whitehorse, Yukon, 2026 ᑖᒻᓇ ᐅᑭᐅᖅ ᐊᑐᖅᑕᕗᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᕼᐄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ, ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ. ᐃᓚᖏᑦ ᓂᐲᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑖᕙᓂ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ. ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᔪᑦ. ᐊᕼᐅᐃᓛ. ᐅ, ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᔪᖅ. ᑕᐅᒍᓐᓇ, 1 minute-ᖃᓕᖅᑰᖅᐸᖃᐃ. ᐅᓂᐅᖅᐹ, ᐅᓂᐅᖅᐸᓗᒃᐹ, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᐸᓚᖕᒪᑕ, ᐆ, ᐊᔭᐃᖅᓯᓐᓇᖅᑰᕆᕚ. ᐊᑕᐅᕼᐃᕐᒥ ᕼᐅᓕ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᖑᖅᑰᖅ. ᐆ, ᐊᒃᓱᕈᒪᔪᔪᐃᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ. ᐊᕼᐅᐃᓛ, ᐱᖅᐸᓗᒃᑯᔪᓕᕆᕗᖅ. ᐊᒃᓱᒪ. ᐊᑏᑐᖅ, ᖁᒃᓴᖅᑕᖅᑳᕐᕕᖕᓈᑎᒃ. ᐊᐃ, ᐱᓂᕐᓗᐊᖅ ᐊᔭᖅᐳᖅ. ᑎᒍᑎᓕᖅᐳᖅ ᐃᓛ. ᐊᒃᑐᖏᒻᒪᒍ ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓐᓇᖅᓯᐊᓂᒃᑭᕗᖅ. ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐅᑯᐊ, ᑲᑎᖅᓱᐃᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᓕᓚᔪᑎᖓ ᑕᐃᑯᖓ, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ, ᐋᖅᑭᒃᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᖓᐃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑖᕆᐊᕐᓂᐊᖅᑰᖅᑐᑦ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᑕᐅᑐᖃᓐᓈᖅᑐᓯ ᑕᒫᓂ ᐅᕙᒍᑦ, ᐃᓛ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᐊᓂᒐᓵᖅᑕᓯ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᓪᓖᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐃᓛ ᑲᓛᖡᑦ ᓄᓈᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᑖᕙᓂ Whitehorse-ᓂ ᐅᑎᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᖁᕕᐊᓱᒃᐳᒍᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. Anything today? Anything today? All right, I'm gonna go watch some hockey. Please have all the medal bearers back into the auxiliary. Please, all the medal bearers go back to the auxiliary gym, please. Sort of off the way. You wanna go see that book? It's about 18 minutes. Athletes, if you're a medal winner, you need to please be back in the auxiliary gym. Athletes, if you are a medal winner for today, you need to go back to the gym. Yeah, no. We moved to Big Lake, we moved to Pearl Harbor. How many children you have? Two. I was seven. I was three. I didn't want. Oh, I had seven kids. I'm lucky my husband didn't mind, because I worked. I mean, he worked too, but he was self-employed. My Had my first grandson at 60. Oh my goodness. Freaking 25 grandkids. I got one. Oh my goodness. Special ed? He's on his first medical. Oh, is he okay? Yeah, they just want to check his ear. Oh, yeah. Well, nothing, if that's, you know, medical there, then that's a challenge. It's not a disability. I learned that through my teaching. There was a kid that couldn't speak or hear. He finished all his work. He could do three pages for one. Finally, one day I said, "How do you do it? You know, you're so smart, you get everything done, nothing's wrong," and on and on, and my stepdaughter sign language. And like he said, he can't hear. So he can't hear the. Interesting. So there I knew that's not a disability, it's a challenge. You know what? I have an online meeting right now. On my ear. Here's my Jeepers. Well, here's my great grandson. I have those two style. Your grandkids. Because all my, oh, nice. All my, nice. All my sister's kids. Their grandkids. They're all my grandkids and their, yeah. I just learned something new. There's my great. And there's this Valerie. Did you know, George, is that what it means? I think so. I think there's a white people, you guys have Unjil. Unjil, yeah. Yeah, Denali. Denali. No, that's it. Like, look, the Denali is a white. Look at him, that's how he looks at me. I'm never home. But if he sees his great grandpa, his arms is all up because he sees him every day. Never see me. Oh my God! It's like he's got blue eyes. Denali? Black. Danny? You got big brown eyes. Look at that. Very dark. Hey, I'm late for my meeting. Okay? Very dark brown eyes. How nice. ᑕᐃᒪ ᐅᑎᕆᕗᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᓕᕐᒪᑕ ᐅᑉᓗᒥ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ. ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐸᒍᑦ ᑭᑐᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐅᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐃᒡᓗᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᑕᓕᕐᒥᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ ᐊᕿᓯᒋᐊᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒻᓇ ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ one hand reach, ᑕᑯᓂᐊᒐᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓰᖅᑯᖏ ᐃᕿᖓᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ kneel jump-ᓛᒐᐅᔪᖅ, ᑭᑐᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᑐᒍᑦ, ᐊᒻᒪ ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᐊᓂᓵᖅᑕᓯ, ᒪᕐᕉᖕᓄᑦ ᐃᑎᒐᖏᓐᓄᑦ ᐊᕿᓯᒋᐊᒃᑲ ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓇ, two foot high kick-ᓛᒐᐅᔪᖅ. ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑭᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓂᐊᕋᑉᑕ. ᐊᔪᙱᑦᑐᓗᒃᑖᑦᑎᐊᒥ ᐅᒃᐳᖅᑕᕿᑦᓯ. This afternoon's ceremony is brought to you by our sport presenting sponsor, the Yukon Development Corporation. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᓪᓚᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. So please join me in welcoming the medalists for today's events. One hand reach, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲ ᓇᒃᓴᖅᐳᑦ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐅᔭᒥᖏᓐᓂᒃ. ᑭᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐸᕗᑦ. two foot high kick in the open category. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᒪᕐᕈᐊᖑᑎᓪᓗᒍ ᓇᑦᓯᐊ 10, 2026, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ. ᑕᑯᓂᐊᒐᓯ. Receiving the bronze medal for Team Alaska, Kayla Carter. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᑖᒻᓇ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᕗᖅ. Receiving a silver medal from Team Alaska, Alice Johnson. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅᑕᐅᖅ ᑖᒻᓇ ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᔪᖅ. Receiving the gold from Team Yukon is Emily King, hitting 57 inches. ᑖᒻᓇ ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᖅ ᕼᐃᕗᓪᓕᕆᔭᐅᔪᖅ gold-ᒥᒃ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᕗᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᑦ ᑕᐅᑐᐊᓂᕼᐋᖅᑕᕼᐃ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓖᑦ, ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓖᑦ, ᖁᕕᐊᓇᑦᓴᕆᒪᓇᖅ. For the open male one hand reach, the medals will be presented by Chief Barb Joe again. ᑭᑑᕗᓪᓕᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ. Receiving the bronze from Team NWT, Underwood Day, hitting 62 inches. Underwood ᑖᒻᓇ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓪᓗᓂ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᖅ. Receiving a silver medal from Team Alaska, Kyle Worl, hitting 64 inches. ᑖᒻᓇ ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᓪᓗᓂ Kyle ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᐱᙳᐊᓕᖅᑲᒻᒥᙱᑦᑐᑦᓈᖅ ᑖᒻᓇ. And receiving the gold from Team Alaska, Parker Kenick. Parker, ᑖᒻᓇ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᕗᖅ gold-ᒥᒃ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ. ᐃᒡᒐᓕᑦᓈᖅ. Ladies and gentlemen, your medal winners, the open male one hand reach. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓖᑦ ᑕᐃᑲ, ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓕᓪᓗ. Now for the under 17 female kneel jump. The medals will be presented by ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᕼᐄᖅᑯᒥᖓᖅᖢᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ. ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᑦ, ᕼᐄᖅᑯᒥᖓᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑕᖓ ᐅᑉᓗᒥ. ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᑭᑐᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᕼᐄᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ. ᔫᑳᓐᒥᐅᑕᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᕗᖅ, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᕗᖅ. ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ. Receiving the silver medal from Team Alaska, Meyer Bogger. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᓪᓗᓂ. And receiving the gold from Team Kalaallit Nunaat, Randy Simpson. ᓄᓇᒃᐳᓚᒃᑯᖅᑐᕆᒃᓇ. ᑖᓐᓇ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᖅ gold-ᒥᒃ. Ladies and gentlemen, your medal winners in the kneel jump. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ. ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᖅᑐᐊᓗᐃᑦ ᐅᐃᓄᑯᐊ. Now for the under 17 male kneel jump, the medals will be presented by George Berthe, Makivik Government Executive. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᓕᕆᕗᑦ. ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐸᕗᑦ. ᕼᐄᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ. ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᔪᖅ ᑕᐃᓐᓇ Brian-ᒥᒃ ᐊᑎᓕᒃ. Receiving the silver from Team Alaska, Joseph Rogers. ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᔪᖅ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ Joseph-ᒥᒃ ᐊᑎᓕᒃ, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᖅ silver-ᒥᒃ. And receiving the gold from Team Alaska, Carl Van Blarcom. ᑖᓐᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓪᓚᕆᒃᑐᖅ Carl-ᒥᒃ ᐊᑎᓕᒃ, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᖅ gold-ᒥᒃ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓖᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᒃᑯᓂ. For the open female two-foot high kick, the medals will be presented by Maggie Emudluk, chairperson of the Kativik Regional Government. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᐃᓐᓇᐅᓂᖅᕼᐊᓂ ᐊᕐᓇᓂ ᐱᙳᐊᖃᑎᖃᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᒐᐅᑎᓪᓗᒍ ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᐃᑎᒐᖕᓄᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᒃᑐᖅᕼᐃᒋᐊᒃᕼᐊᖅ. ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᓕᕆᕗᑦ, ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᑕ. Receiving the bronze from Team Alaska, ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᔪᖅ. ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᐳᖅ ᑖᓐᓇ. Receiving the silver from Team Alaska, C.C. Carter. ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᓪᓗᓂ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᓇᖅ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᖅ silver-ᒥᒃ. And now I will ask Nicole Johnson to come and present the gold medal. Nicole ᑖᓐᓇ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᖅ gold-ᒥᒃ ᐅᔭᒥᒃᓯᓂᐊᖅᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐅᔪᖅ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐸᕗᑦ. the AWG record holder in this event since 1994 games in Slave Lake. Receiving the gold from Team Kalaallit Nunaat, Petra Amundsen. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐅᔪᖅ ᑕᐃ Kalaallit Nunaat-ᒥᐅᑕᖅ gold-ᒥᒃ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᕗᖅ. ᖁᕕᐊᓱᒃᑕᐅᑦᑎᐊᓪᓚᕆᒡᓗ ᑖᓐᓇ. ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ Kalaallit Nunaat. ᐊᕼᐊ, Kalaallit Nunaat. ᑕᐃ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑕᕐᒪᑕ. ᐆ, ᓵᓚᒋᕚ ᑖᓐᓇ. Record-ᒋᓚᐅᒑ ᑖᒻᓇ ᓯᖁᒥᑉᐹ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓪᓚᕆᒃᑐᖅ ᑖᒻᓇ 6 foot 6 ᐅᖓᑖᓄᑦ ᒥᓯᒃᓱᓂ ᐊᒃᑐᖅᓯᓐᓂᕋᒥ. ᑲᓛᖠᕐᒥᐅᑦ ᐊᓱᐃᓛᒃ. ᐊᑎᖓ ᐊᑕᔪᒫᓕᕆᕗᖅ. Mr. Tyler Porter, MLA for Southern Lakes. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᓪᓕ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᓕᖅᐳᑦ, ᑭᑑᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓚᐅᕐᒥᑎᒍ ᐊᐃ. Is Tyler Porter in the house? Is Tyler Porter with us? ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖏᑕ ᑭᐊᑭᐊᖅ ᑐᓂᓂᐊᖅᑕᖓ, ᐅᔭᒥᖕᓂᐊᖅᑕᖓ. Receiving the bronze from Team NWT, Underwood Day, and from Team Greenland, Lars Jørgensen, with 92 meters and 2 seconds. ᑖᑉᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᖅ ᐊᔾᔨᒌᓪᓚᕆᖕᓂᒃ ᐱᓚᐅᕐᒪᓂᒃ, Underwood NWT-ᒥᐅᑕᖅ, ᐊᒻᒪ ᐱᖃᑖ ᑲᓛᖠᕐᒥᐅᑕᖅ, ᐅᖃᖅᑕᖓ ᑕᒻᒪᙱᒃᑯᒪ. Receiving the silver from Team NWT, James Williams. NWT-ᒥᐅᑕᖅ James Williams ᑐᒡᓕᕆᔭᐅᕗᖅ. ᑖᒻᓇ ᐊᔪᙱᑦᑐᖅ, ᑕᑯᕋᓐᓂᓛᖅ. receiving the gold medal from Team Alaska, 96 inches, is Parker Kenick. ᐆ, ᐃᒡᒐᓕᒃ ᑖᒻᓇ Parker gold-ᒥᒃ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᕗᖅ ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑕᖅ, ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑐᐱᔾᔪᐊᖅ, ᐃᖕᒥᓂᒃ ᐅᕿᒋᓪᓚᕆᒃᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑉᓗᒥ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᔪᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓕᑦ. On behalf of the Whitehorse 2026 Arctic Winter Games, thank you to all participants, volunteers, and spectators for making today's competition so ᑖᒃᑯᐊ Arctic Winter Games ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᓯᔪᒃᑯᑦ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᑐᑦ ᖁᙱᐊᕆᐊᓚᐅᖅᑐᓯ, ᐊᒻᒪᓗ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓕᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᑕᒡᕙᓂ ᐱᙳᐊᑦᓯᐊᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐊᒻᒪ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᖓᑦ Nicole Johnston. ᐃᓕᑉᓯᓗ ᖁᙱᐊᓚᐅᖅᑐᓯ ᒪᑦᓇᕋᒐᐅᕗᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑉᓗᒥ ᑕᐅᑐᓚᐅᒐᓯ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᐱᖓᓱᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᓕᖅᐳᒍᑦ ᑕᒪᐅᓇ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᑐᓯ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᐊᖃᒍ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᑦ ᑭᑐᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕐᒪᖔᑉᓯ. ᐅᖃᖅᑎᒋᓚᐅᖅᑕᑉᓯᖓ ᐅᕙᖓ ᐅᓕᑉᐸᖅ, Mary Tatty, ᑕᒫᓂ Ottawa-ᒥ.